420，《后汉书》卷13，《隗嚣公孙述列传》第三。隗嚣（一）字季孟，天水成纪人也。（二）少仕州郡。王莽国师刘歆引嚣为士。（三）歆死，嚣归乡里。季父崔，素豪侠，能得觽。闻更始立而 莽兵连败， 于是乃与兄义及上邽人杨广、冀人周宗谋起兵应汉。嚣止之曰：“夫兵，凶事也。（四）宗族何辜！”崔不听，遂聚觽数千人，攻平襄，杀莽镇戎大尹。（五）崔、广等以为举事宜立主以一觽心，咸谓嚣素有名，好经书，遂共推为上将军。嚣辞让不得已，曰：“诸父觽贤不量小子。必能用嚣言者，乃敢从命。”觽皆曰：“诺。”注一，嚣音五高反。注二，成纪，县名，故城在今秦州陇城县西北。注三，王莽置国师，位上公，士其属官也。 莽置九卿， 分属 三公， 每一卿置大夫三人，一大夫置元士三人。注四，《史记》范蠡曰：“兵者凶器，战者逆德。”注五，平襄，县名，属天水郡，故城在今秦州伏羌县西北。王莽改天水郡曰镇戎郡，守曰大尹。嚣既立，遣使聘请平陵人方望，以为军师。（一）望至，说嚣PG421曰：“足下欲承天顺民，辅汉而起，今立者乃在南阳，王莽尚据长安，虽欲以汉为名，其实无所受命，将何以见信于觽乎？宜急立高庙，称臣奉祠，所谓神道设教，求助人神者也。（二）且礼有损益，质文无常。削地开兆，（三）茅茨土阶，以致其肃敬。虽未备物，神明其舍诸。”嚣从其言，遂立庙邑东，祀高祖、太宗、世宗。嚣等皆称臣执事，史奉璧而告。（四）祝毕，有司穿坎于庭，（五）牵马操刀，奉盘错鍉，遂割牲而盟。（六）曰：“凡我同盟31将，十有六姓，允承天道，兴辅刘宗。如怀奸虑，明神殛之。（七）高祖、文皇、武皇，俾坠厥命，厥宗受兵，族类灭亡。”有司奉血鍉进，护军举手揖诸将军曰：“鍉不濡血，歃不入口，是欺神明也，厥罚如盟。”既而薶血加书，一如古礼。注一，平陵，县名，属右扶风也。注二，《易》观卦曰：“圣人神道设教而天下服矣。”注三，除地以开兆域。注四，史，祝史也。璧者，所以祀神也。注五，《周礼》司盟掌盟载之法也。郑玄注曰：“载，盟辞也。书其辞于策，杀牲取血，坎其牲，加书于上而薶之。”注六，臣贤案：萧该音引《字诂》：“鍉即题，音徒启反。”《方言》曰：“宋楚之闲，谓盎为题。”据下文云“鍉不濡血”，明非盆盎之类。《前书·匈奴传》云：“汉遣韩昌等与单于及大臣俱登诺水东山，刑白马，单于以径路刀、金留儣挠酒。”应劭云：“留儣，饭匕也。 挠，扰也。以匕搅血而歃之。”今亦奉盘措匙而歃也。以此而言，鍉题即匙字。错，置也，音七故反。PG422，注七，殛，诛也。事毕，移檄告郡国曰：汉复元年7月己酉朔，己巳，上将军隗嚣、白虎将军隗崔、左将军隗义、右将军杨广、明威将军王遵、云旗将军周宗等，告州牧、部监、郡卒正、连率、大尹、尹、尉队大夫、属正、属令：（一）故新都侯王莽，慢侮天地，悖道逆理。 鸩杀孝平皇帝， 篡夺其位，矫托天命，伪作符书，二，欺惑觽庶，震怒上帝。反戾饰文，以为祥瑞。三，戏弄神祇，歌颂祸殃。四，楚、越之竹，不足以书其恶。五，天下昭然，所共闻见。今略举大端，以喻吏民。注一：莽以周官、王制之文，置卒正、连率、大尹。大尹职如 太守， 属令、属长职如都尉。置州牧、部监25人，见礼如 三 公。监位上大夫，各主五郡。公氏作牧，侯氏卒正，伯氏连率，子氏属令，男氏属长，皆代其官。其无爵者为尹。又置六尉、六队部郡，置大夫，职如太守。注二：莽遣五威将军王奇等班符命42篇于天下，言当代汉之意。注三：大风毁莽王路堂，又拔其昭宁堂池东榆树，大10围。 莽乃曰： 念紫阁仙图，天意立太子，正其名。乃立其子临为太子，以为祥应也。注四：戏弄神祇谓仙人掌旁有白头公青衣，莽曰：皇祖叔父子侨欲来迎我也。歌颂祸殃谓莽作告天策，自陈功劳1000余言，能诵策文者，除以为郎，至50余人。PG 423。注五：前书朱光世曰：南山之竹，不足以尽我辞。嚣以楚、越多竹，故引以为言也。盖天为父，地为母，一，祸福之应，各以事降。 莽明知之， 而冥昧触冒，不顾大忌，诡乱天术，援引史传。二，昔秦始皇毁坏谥法，以一二数欲至万世，三，而莽下36000岁之历，言身当尽此度。四，循亡秦之轨，推无穷之数，是其逆天之大罪也。注一：尚书曰：惟天地，万物父母。注二：王莽每有醔祸，皆引史传以文饰之。前书说符侯崔发言于莽曰：周礼及春秋左氏，国有大醔，则哭以厌之。故周易称先号咷而后笑。宜乎呼嗟呼告天以求救。 莽乃率 侯臣至南郊，陈其符命，因搏心大哭。注三：史记曰：秦始皇初并天下，制曰：太古有号无谥，中古有号，死而以行为谥。如此，则子议父，臣议君。自今以来，除谥法。朕为始皇帝，后世以计数，至于万世，传之无穷。注四：莽令太史推36000岁历纪，6岁一改元，布告天下。分裂郡国，断截地络。一，田为王田，卖买不得。二，规锢山泽，夺民本业。三，造起九庙，穷极土作。四，发夷河东，攻劫丘垄。此其逆地之大罪也。注一：络犹经络也。谓莽分坼郡县，断割疆界也。注二：莽更名天下田曰王田，不得卖买。注三：莽制，名山大泽不得采取。PG 424。注四：莽九庙，一曰黄帝太初祖庙，二曰虞帝始祖昭庙，三曰陈胡王统祖穆庙，四曰齐敬王代祖昭庙，五曰济北愍王王祖穆庙，六曰济南伯王尊祢昭庙，七曰元城孺子王尊祢穆庙，八曰阳平顷王昭庙，九曰新都显王穆庙。殿皆重屋。太祖庙东西南北各40丈，高17丈，余半之。为铜薄栌，饰以金铜雕文，穷极百工之巧，功费数百巨万，卒徒死者万数也。尊任残贼，信用奸佞，诛戮忠正，覆按口语，赤车奔驰，一，法冠晨夜，冤系无辜，二，妄族觽庶。行炮格之刑，除顺时之法，三，灌以醇醯，裂以五毒。四，政令日变，官名月易，五，货币岁改，六，吏民昏乱，不知所从，商旅穷窘，号泣市道。设为六管，7 增重赋敛，刻剥百姓，厚自奉养，苞苴流行，财入公辅，8 上下贪贿，莫相检考。 民 坐挟铜炭，没入钟官，9 徒隶殷积，数十万入，工匠饥死，长安皆臭。既乱诸夏，狂心益悖，北攻强胡，南扰劲越，10 西侵羌戎，东摘濊貊。11 使四境之外，并入为害，缘边之郡，江海之濒，涤地无类。12 故攻战之所败，苛法之所陷，饥馑之所夭，疾疫之所及，以万万计。其死者则露尸不掩，生者则奔亡流散，幼孤妇女，流离系虏。此其逆人之大罪也。注1：续汉志曰：小使车，赤毂白盖赤帷，从驺骑40人。注2：续汉志曰：法冠一曰柱后，高5寸，侍御史服之。注3：莽作焚如之刑，烧杀陈良、终带等27人。 莽又作 不顺时之令，春夏斩人，此为不顺时之法。注4：莽以董忠反，收忠宗族，以醇醯、毒药、白刃、丛，并一坎而埋之。PG425。注5：莽州郡官名改无常制，乃至岁复变更，一郡至五易名，而还复其故，吏人不能纪也。注6：时百姓便安汉五铢钱，以莽钱大小两行难知，皆私以五铢钱市买。 莽患之，下书诸挟五铢钱者， 比非井田制，投四裔。注7：管，主也。 莽设六管之令，谓酤酒、卖盐、铁器、铸钱、名山、大泽，此谓为六也。皆令县官主税收其利。注8：礼记曰：苞苴箪笥问人者。 莽令七公六卿兼号将 军，分镇大郡，皆使为奸于外，货贿为市，侵渔百姓。注9：莽时关东大饥蝗，人犯铸钱，伍人相坐，没入为官奴婢。其男子槛车，儿女子步，以铁锁其颈，传诣钟官八以10万数。 到者易其夫妇， 愁苦死者什六七。钟官，主铸钱之官也。注10：莽令12部将同时10道并出，大击匈奴。 莽改句町王 为侯，其王邯怨怒不附，莽讽牂牁大尹周歆诈杀邯，邯弟承起兵攻杀歆。注11：摘，扰也。西羌庞恬、傅幡等怨莽夺其地为西海郡，遂反，攻西海太守陈永。 莽又发高句丽兵伐胡， 不欲行，郡强迫之，皆亡出塞为寇。注12：濒，涯也。涤，荡也，荡地无遗类也。是故上帝哀矜，降罚于莽，妻子颠殒，还自诛刈。1 大臣反据，亡形已成。大司马董忠，国师刘歆，单将军王涉，2 皆结谋内溃；司命孔仁，纳言严尤，秩宗陈茂，举西外降。 3 今山东之兵200 余万，已平齐、楚，下蜀、汉，定宛、洛，据敖仓，守函谷，威命四布，宣风中岳。4 兴灭继绝，封定万国，遵高祖之旧制，PG 426。修孝文之遗德。有不从命，武军平之。驰使四夷，复其爵号。[5] 然后 还师振旅，櫜弓卧鼓。[6]申命百姓，各安其所，庶无负子之责。[7]注1：颠，踣也。殒，绝也。 莽杀其子宇、 临等。妻王氏以 莽数杀其子， 涕泣失明，病卒。注2：涉，曲阳侯根之子也。注3：莽置五威司命。孔仁败，降更始。余并见光武纪。注4：中岳，嵩高也。谓更始至洛阳。注5：莽贬句町王为侯，西域尽改其王为侯，单于曰服于，高句丽曰下句丽，今皆复其爵号。注6：周礼曰：“出曰理兵，入曰振旅。”诗周颂曰：“载戢干戈，载櫜弓矢。”櫜，韬也。卧犹息也。注7：百姓襁负流亡，责在君上。既安其业，则无责也。嚣乃勒兵10万，击杀雍州牧陈庆。将攻安定。安定大尹王向，莽从弟平阿侯谭之子也，威风独能行其邦内，属县皆无叛者。嚣乃移书于向，喻以天命，反复诲示，终不从。于是进兵虏之，以徇百姓，然后行戮，安定悉降。而长安中亦起兵诛王 莽。 嚣遂分遣诸将徇陇西、武都、金城、武威、张掖、酒泉、 敦煌，皆下之。更始2年，遣使征嚣及崔、义等。嚣将行，方望以为更始未可知，固止之，嚣不听。望以书辞谢而去，曰：“足下将建伊、吕之业，弘不世之功，[1]而大事草创，[2]英雄未集。以望异域之人，疵瑕未露，[3]欲先崇郭隗，想望乐毅，[4]故钦承大旨，顺风不让。将军以至德尊贤，广其谋虑，动有功，发中权，PG 427，基业已定，大勋方缉。今俊乂并会，羽翮并肩，[5]望无耆耇之德，而猥托宾客之上，[6]诚自愧也。虽怀介然之节，欲絜去就之分，诚终不背其本，贰其志也。何则？范蠡收责句践，乘偏舟于五湖；[7]舅犯谢罪文公，亦逡巡于河上。[8]夫以二子之贤，勒铭两国，犹削迹归愆，请命乞身，望之无劳，盖其宜也。望闻乌氏有龙池之山，[9]微径南通，与汉相属，其傍时有奇人，聊及闲暇，广求其真。愿将军勉之。”嚣等遂至长安，更始以为右将军，崔、义皆即旧号。其冬，崔、义谋欲叛归，嚣惧并祸，即以事告之，崔、义诛死。更始感嚣忠，以为御史大夫。注1：不世者，言非代之所常有也。注2：草创谓初始也。注3：望，平陵人，以与嚣别郡，故言异域。注4：新序云：郭隗谓燕昭王曰：“王诚欲致士，请从隗 始。 隗且见事，况贤于隗者乎？”于是昭王为隗筑宫而师之。乐毅自魏往，邹衍自齐往，剧辛自赵往，士争赴燕。注5：管子曰：桓公谓管仲曰：“寡人之有仲父，犹飞鸿之有羽翼耳。”注6：猥犹滥也。注7：偏舟，特舟也。收责谓收其罪责也。史记曰：范蠡与句践灭吴，为书辞句践曰：“臣闻主忧臣劳，主辱臣死。昔者，君王辱于会稽，所以不死，为此事也。今既雪耻，臣请从会稽之诛。” 乃装其轻宝珠玉， 自与其私徒属乘舟浮海以行。计然云：“范蠡乘扁舟于江湖。”注八：逡巡，不进也。左传曰：晋公子重耳反国，及河，子犯以璧授公子，曰：“臣负羁绁从君巡于天下，臣之罪多矣。臣犹知之，而况PG428君乎？请由此亡。”公子曰：“所不与舅氏同心者，有如白水。”注九：乌氏，县名，属安定郡，故城在今泾州安定县东也。明年夏，赤眉入关，三辅扰乱。流闻光武即位河北，嚣即说更始归政于光武叔父国三老良，更始不听。诸将欲劫更始东归，嚣亦与通谋。事发觉，更始使使者召嚣，嚣称疾不入，因会客王遵、周宗等勒兵自守。更始使执金吾邓晔（一）将兵围嚣，嚣闭门拒守。至昏时，遂溃围，与数十骑夜斩平城门关，（二）亡归天水。复招聚其觽，据故地，自称西州上将军。注一：谢承书曰：“晔，南阳南乡人，以劲悍廉直为名。”注二：三辅黄图曰，长安城南面西头门。及更始败，三辅耆老士大夫皆奔归嚣。嚣素谦恭爱士，倾身引接为布衣交。以前王莽平河大尹长安谷恭（一）为掌野大夫，平陵范逡为师友，赵秉、苏衡、郑兴为祭酒，（二）申屠刚、杜林为持书，（三）杨广、王遵、周宗及平襄人行巡、阿阳人王捷、长陵人王元为大将军，（四）杜陵、金丹之属为宾客。由此名震西州，闻于山东。注一：莽改清河为平河。注二：前书音义曰：“礼，饮酒必祭，示有先也，故称祭酒。祭祀时，唯长者以酒沃酹。”注三：持书即持书侍御史，秩600石。PG429。注四：东观记曰：“元，杜陵人。”阿阳，县名，属天水郡。本为河阳者，误也。建武2年，大司徒邓禹西击赤眉，屯云阳。禹裨将冯愔引兵叛禹，西向天水，嚣逆击，破之于高平，（一）尽获辎重。于是禹承制遣使持节命嚣为西州大将军，得专制凉州、朔方事。及赤眉去长安，欲西上陇，嚣遣将军杨广迎击，破之，又追败之于乌氏、泾阳闲。（二）注一：县名，今原州高平高县。注二：泾阳，县名，属安定郡，今原州平阳高县南泾阳故城是也。嚣既有功于汉，又受邓禹爵，署其腹心，议者多劝通使京 师。3年， 嚣乃上书诣阙。光武素闻其风声，报以殊礼，言称字，用敌国之仪，所以慰藉之良厚。（一）时陈仓人吕鲔拥觽数万，与公孙述通，寇三辅。嚣复遣兵佐征西大将军冯异击之，走鲔，遣使上状。帝报以手书曰：“慕乐德义，思相结纳。昔文王三分，犹服事殷。（二）但驽马铅刀，不可强扶。 （三）数 蒙伯乐一顾之价，（四）而苍蝇之飞，不过数步，即托骥尾，得以绝腢。（五）隔于盗贼，声问不数。将军操执款款，扶倾救危，南距公孙之兵，北御羌胡之乱，是以冯异西征，得以数千百人踯躅三辅。（六）微将军之助，则咸阳已为他人禽矣。今关东寇贼，往往屯聚，志务广远，多所不暇，未能观兵成都，与子阳角力。（七）如令子阳到汉中、三辅，愿因将军兵马，鼓旗相当。傥肯如言，蒙天之福，即智士计功割地之秋也。（八）管仲曰：‘生我者父母，成我者鲍子。’（九）自今以后，手书相闻，PG430，勿用傍人解构之言。” （10）自是恩礼愈笃。注一：慰，安也。藉，荐也。言安慰而荐藉之良甚也。注二：孔子曰：“周之德，其可谓至德，三分天下有其二，以服事殷。”注三：周礼：“校人掌六马。”驽马，最下者也。说文：“铅，青金也。”似锡而色青。贾谊云：“铅刀为铦。”言驽马铅刀，不可强扶持而用也。注四：战国策曰，苏代为燕说齐，未见齐王，先说淳于髡曰：人有卖骏马者，比三旦立市，市人莫之知。往见伯乐曰：臣有骏马，欲卖之，比三旦立于市，市人莫与言。愿子还而视之，去而顾之，臣请献一朝之价。伯乐如其言，一旦而价10倍也。注五：张敞书曰：苍蝇之飞，不过10步，自托骐骥之尾，乃腾千里之路。然无损于骐骥，得使苍蝇绝偶也。见敞传。注六：踯躅犹持听也。注七：角力犹争力也。注八：秋，一岁中成功之时，故举以为言。注九：事见史记。注10：解构犹闲构也。其后公孙述数出兵汉中，遣使以大司空扶安王印绶授嚣。嚣自以与述敌国，耻为所臣，乃斩其使，出兵击之，连破述军，以故蜀兵不复北出。时关中将帅数上书，言蜀可击之状，帝以示嚣，因使讨蜀，以效其信。嚣乃遣长史上书，盛言三辅单弱，刘文伯在边，（一）未宜谋蜀。帝知嚣欲持两端，不愿天下统一，于是稍黜其礼，正君臣之仪。TG 431。注一：文伯，卢芳字也。初，嚣与来歙、马援相善，故帝数使歙、援奉使往来，劝令入朝，许以重爵。嚣不欲东，连遣使深持谦辞，言无功德，须四方平定，退伏闾里。5年，复遣来歙说嚣遣子入侍，嚣闻刘永、彭宠皆已破灭，乃遣长子恂随歙诣阙。以为胡骑校尉，封镌羌侯。（一）而嚣将王元、王捷常以为天下成败未可知，不愿专心内事。元遂说嚣曰：昔更始西都，四方回应，天下喁喁，谓之太平。（二）一旦败坏，大王几无所厝。今南有子阳，北有文伯，江湖海岱，王公十数，（三）而欲牵儒生之说，弃千乘之基，（四）羁旅危国，以求万全，此循覆车之轨，计之不可者也。今天水完富，士马最强，北收西河、上郡，东收三辅之地，案秦旧迹，表里河山。（五）元请以一丸泥为大王东封函谷关，此万世一时也。若计不及此，且畜养士马，据隘自守，旷日持久，以待四方之变，图王不成，其弊犹足以霸。（六）要之，鱼不可脱于渊，（七）神龙失埶，即还与蚯蚓同。（八）嚣心然元计，虽遣子入质，犹负其险厄，欲专方面，于是游士长者，稍稍去之。（九）注一：胡骑校尉，武帝置，秩2000石也。镌谓镌凿也。注二：喁喁，觽口向上也。注三：谓张步据齐，董宪起东海，李宪守舒，刘纡居垂惠，佼强、周建、秦丰等各据州郡。注四：儒生谓马援说嚣归光武。注五：秦外山而内河。左传曰：表里山河。注六：前书徐乐曰，图王不成，其弊足以霸也。TG 432。注七：老子曰：鱼不可脱于泉。脱，失也，失泉则涸矣。注八：慎子曰：腾蛇游雾，飞龙乘云。云罢雾除，与蚯蚓同，失其所乘故也。注九：东观记曰：杜林先去，余稍稍相随，东诣京师。6年，关东悉平。帝积苦兵闲，以嚣子内侍，公孙述远据边陲，乃谓诸将曰：且当置此两子于度外耳。因数腾书陇、蜀，（一）告示祸福。嚣宾客、掾史多文学生，每所上事，当世士大夫皆讽诵之，故帝有所辞答，尤加意焉。嚣复遣使周游诣阙，先到冯异营，游为仇家所杀。帝遣韂尉铫期持珍宝缯帛赐嚣，期至郑被盗，（二）亡失财物。帝常称嚣长者，务欲招之，闻而叹曰：吾与隗嚣事欲不谐，使来见杀，得赐道亡。注一：说文曰：腾，传也。注二：郑，今华州县是也。会公孙述遣兵寇南郡，（一）乃诏嚣当从天水伐蜀，因此欲以溃其心腹。嚣复上言：白水险阻，栈阁绝败。（二）又多设支阂。 （三）帝知其终不为用， 叵欲讨之。（四）遂西幸长安，遣建威大将军耿弇等七将军从陇道伐蜀，先使来歙奉玺书喻旨。嚣疑惧，即勒兵，使王元据陇坻，（五）伐木塞道，谋欲杀歙。歙得亡归。注一：南郡，今荆州也。注二：白水，县，有关，属广汉郡。栈阁者，山路悬险，栈木为阁道。注三：支柱障阂。注四，叵犹遂也。PG 433。注五，坻，斜也。郭仲产秦州记曰：陇山东西180里，在陇州汧源县西。诸将与嚣战，大败，各引退。嚣因使王元、行巡侵三辅，征西大将军冯异、征虏将军祭遵等击破之。嚣乃上疏谢曰：吏人闻大兵卒至，惊恐自救，臣嚣不能禁止。兵有大利，不敢废臣子之节，亲自追还。昔虞舜事父，大杖则走，小杖则受。一，臣虽不敏，敢忘斯义。今臣之事，在于本朝，赐死则死，加刑则刑。如遂蒙恩，更得洗心，死骨不朽。有司以嚣言慢，请诛其子恂，帝不忍，复使来歙至汧。二，赐嚣书曰：昔柴将军与韩信书，三，云：陛下宽仁，诸侯虽有亡叛而后归，辄重定号，不诛也。以嚣文吏，晓义理，故复赐书。深言则似不逊，略言则事不决。今若束手，复遣恂弟归阙庭者，则爵禄获全，有浩大之福矣。四，吾年垂40，在兵中10岁，厌浮语虚辞。即不欲，勿报。嚣知帝审其诈，遂遣使称臣于公孙述。注一，家语孔子谓曾子之辞也。注二，汧，水名，因以为县，属右扶风，故城在今陇州汧源县南。注三，柴将军，柴武也。 韩 信，韩王信也。信反，入匈奴，与汉战，故武与之书也。注四，浩亦大也。明年，述以嚣为朔宁王，一，遣兵往来，为之援埶。秋，嚣将步骑3万侵安定，至阴槃，二，冯异率诸将拒之。嚣又令别将下陇，攻祭遵于汧，兵并无利，乃引还。PG 434。注一，欲其宁静北边也。注二，阴槃，县名，属安定郡，今泾州县。帝因令来歙以书招王遵，遵乃与家属东诣京师，拜为太中大夫，封向义侯。一，遵字子春，霸陵人也。父为上郡太守。遵少豪侠，有才辩，虽与嚣举兵，而常有归汉意。曾于天水私于来歙曰：吾所以戮力不避矢石者，岂要爵位哉？徒以人思旧主，先君蒙汉厚恩，思暛万分耳。又数劝嚣遣子入侍，前后辞谏切甚，嚣不从，故去焉。注一，续汉书云：遵降，封上雒侯。8年春，来歙从山道袭得略阳城。嚣出不意，惧更有大兵， 乃使王元拒陇坻， 行巡守番须口，一，王孟塞鸡头道，二，牛邯军瓦亭，三，嚣自悉其大觽围来歙。公孙述亦遣其将李育、田弇助嚣攻略阳，连月不下。帝乃率诸将西征之，数道上陇，使王遵持节监大司马吴汉留屯于长安。注一，番须口与回中相近，并在汧。注二，鸡头，山道也，鸡或作笄，一名崆峒山，在今原州西。注三，安定乌支县有瓦亭故关，有瓦亭川水，在今原州南。遵知嚣必败灭，而与牛邯旧故，知其有归义意，以书喻之曰：遵与隗王歃盟为汉，自经历虎口，践履死地，已十数矣。于时周洛以西，一，无所统壹，故为王策，欲东收关中，北取上郡，PG 435。进以奉天人之用，退以惩外夷之乱。数年之闲，冀圣汉复存， 当挈河陇奉旧都以归本朝。 生民以来，臣人之埶，未有便于此时者也。而王之将吏，腢居穴处之徒，二，人人扺掌，三，欲为不善之计。遵与孺卿日夜所争，害几及身者，岂一事哉？前计抑绝，后策不从，所以吟啸罗腕，垂涕登车。四，幸蒙封拜，得延论议，五，每及西州之事，未尝敢忘孺卿之言。今车驾大觽，已在道路，吴、耿骁将，云集四境，而孺卿以奔离之卒，拒要罗，当军冲，视其形埶何如哉？夫智者鷪危思变，贤者泥而不滓，六，是以功名终申，策画复得。故夷吾束缚而相齐，七，黥布杖剑以归汉，八，去愚就义，功名并著。今孺卿当成败之际，遇严兵之锋，可为怖栗。宜断之心屈，参之有识。邯得书，沉吟10余日，乃谢士觽，归命洛阳，拜为太中大夫。于是嚣大将13人，属县16，觽10余万，皆降。注一：周洛谓东都也。注二：穴处言所识不远也。注三：《说文》：“扺，侧击也。”《战国策》曰“苏秦与李兑扺掌而谈”也。注四：扼，持也。《史记》云：“天下之士，莫不扼腕以言之。”注五：遵为太中大夫，在论议之职。注六：在泥滞之中而不滓污也。注七：《新序》曰：桓公与管仲、鲍叔、宁戚饮。桓公谓鲍叔曰：“姑为寡人祝乎？”鲍叔奉酒而起，祝曰：“吾君无忘出莒也，使管子无忘束缚从鲁也，使宁戚无忘其饭牛于车下也。”注八：黥布为楚淮南王，高祖使随何说布，乃杖剑归汉王也。PG 436。王元入蜀求救，嚣将妻子奔西城，从杨广，一，而田弇、李育保上邽。诏告嚣曰：“若束手自诣，父子相见，保无佗也。高皇帝云：‘横来，大者王，小者侯。’二，若遂欲为黥布者，亦自任也。”三，嚣终不降。于是诛其子恂，使吴汉与征南大将军岑彭围西城，耿弇与虎牙大将军盖延围上邽。车驾东归。四，月余，杨广死，嚣穷困。其大将王捷别在戎丘，登城呼汉军曰：“为隗王城守者，皆必死无二心！愿诸军亟罢，五，请自杀以 明 之。”遂自刎颈死。六，数月，王元、行巡、周宗将蜀救兵5000余人，乘高卒至，鼓噪大呼曰：“百万之觽方至！”汉军大惊，未及成陈，元等决围，殊死战，遂得入城，迎嚣归冀。会吴汉等食尽退去，于是安定、北地、天水、陇西复反为嚣。注一：西城，县名，属汉阳郡，一名始昌，城在今秦州上邽县西南。注二：田横为齐王，天下既定，横与宾客500人居海岛，高祖使召之曰：“横来，大者王，小者侯。”事见前书。注三：必不归降，遂如黥布，云欲为帝，亦任之也。注四：颍川贼起，故东归。注五：亟音纪力反。注六：何休注《公羊传》云：“刎，割也。”9年春，嚣病且饿，出城餐糗糒，一，恚愤而死。 二，王元、 周宗立嚣少子纯为王。明年，来歙、耿弇、盖延等攻破落门，三，周宗、行巡、苟宇、赵恢等将纯降。宗、恢及诸隗分徙京师以东，纯与巡、宇徙弘农。唯王元留为蜀将。及辅威将军臧宫破延岑，元举觽诣宫降。PG 437。注一：郑康成注《周礼》曰：“糗，熬大豆与米也。”《说文》曰：“糒，干饭也。”注二：《续汉志》曰：王莽末，天水童谣曰：“出吴门，望缇腢。见一蹇人，言欲上天。令天可上，地上安得人？”时嚣初起兵于天水，后意稍广，欲为天子，遂破灭。嚣少病蹇。吴门，冀 都门名也。 有缇腢山。注三：落门，聚名也，有落门谷水，在今秦州伏羌县西。元字惠孟，初拜上蔡令，迁东平相，坐垦田不实，下狱死。一。注一：《决录》曰“平陵之王，惠孟锵锵，激昂嚣、述，困于东平”也。牛邯字孺卿，狄道人。有勇力才气，雄于边垂。及降，大司空徒司直杜林、太中大夫马援并荐之，以为护羌校尉，与来歙平陇右。18年，纯与宾客数十骑亡入胡，至武威，捕得，诛之。论曰：隗嚣援旗纠族，一，假制明神，二，迹夫创图首事，有以识其风矣。终于孤立一隅，介于大国，二，陇坻虽隘，非有百二之埶，四，区区两郡，五，以御堂堂之锋，六，至使穷庙策，竭征徭，身殁觽解，然后定之。则知其道有足怀者，所以栖有四方之桀，七，士至投死绝亢而不悔者矣。八，夫功全则誉显，业谢则衅生，回成丧而为其议者，或未闻焉。九，若嚣命会符运，敌非天力，虽坐论西伯，岂多嗤乎？ 10。 Pg 438。注一，援，引也。纠，收也。注二，谓立高祖、孝文等庙而祭之也。注三，东逼于汉，南拒于蜀。左传曰：介于二大国之间。注四，百二者，以秦地险固，2万人当诸侯100万人。前书曰，田肯贺高祖：秦得百二焉。注五，陇西、天水也。注六，言光武亲征之也。魏武兵书云：无击堂堂之阵。注七，四方雄桀者，皆栖集而有之。注八，亢，喉咙也。谓王捷自刎也。注九，成丧犹成败也。言事之成败在于天命，不由人力。 能 回为此议者寡，故未之闻也。注10，天力谓光武天所授也。言不遇光武为敌，则不谢西伯也。嗤，笑也。 公孙述字子阳， 扶风茂陵人也。一，哀帝时，以父任为郎。二，后父仁为河南都尉，三，而述补清水长。四，仁以述年少，遣门下掾随之官。五，月余，掾辞归，白仁曰：述非待教者也。后太守以其能，使兼摄五县，政事修理，奸盗不发，郡中谓有鬼神。六，王莽天凤中，为导江卒正，居临邛，七，复有能名。注一，东观记曰：其先武帝时，以吏2000石自无盐徙焉。注二，任，保任也。 东观记曰：成帝末，述父仁为侍御史，任为太子舍人，稍增秩为郎焉。注三，秦置郡尉，典兵禁，捕盗贼，景帝更名都尉，秩比2000石也。注四，清水，县名，属天水郡，今秦州县。注五，州郡有掾，皆自辟除之，常居门下，故以为号。Pg 439。注六，言明察也。注七，王莽改蜀郡曰导江，太守曰卒正。临邛，今邛州县也。及更始立，豪杰各起其县以应汉。南阳人宗成自称虎牙将军，入略汉中。又商人王岑亦起兵于雒县，一，自称定汉将军，杀王莽庸部牧以应成，二，觿合数万人。述闻之，遣使迎成等。成等至成都，虏掠暴横。述意恶之，召县中豪杰谓曰：天下同苦新室，思刘氏久矣，故闻汉将军到，驰迎道路。今百姓无辜而妇子系获，室屋烧燔，此寇贼，非义兵也。吾欲保郡自守，以待真主。诸卿欲并力者即留，不欲者便去。 豪 杰皆叩头曰：愿效死。述于是使人诈称汉使者自东方来，假述辅汉将军、蜀郡太守兼益州牧印绶。 乃选精兵1000余人，西 击成等。比至成都，觿数千人，遂攻成，大破之。成将垣副杀成，以其觿降。三，2年秋，更始遣柱功侯李宝、益州刺史张忠，将兵10000余人徇蜀、汉。述恃其地险觿附，有自立志，乃使其弟恢，四，于绵竹击宝、忠，大破走之。五，由是威震益部。注一，商，今商州商雒县也。雒县属广汉郡，今益州县也。注二，王莽改益州为庸部，其牧宋遵也。注三，风俗通曰：垣，秦邑也，因以为姓。 秦始皇有将垣 齮。 东观记曰： 初，副以汉中亭长聚觽降成，自称辅汉将军。注四，恢本或作惔。注五，绵竹，县名，属广汉郡，今益州县也，故城在今县东。功曹李熊说述曰：方今四海波荡，匹夫横议。将军割据千里，地什汤武。一。PG 440。若奋威德以投天隙，二，霸王之业成矣。宜改名号，以镇百姓。述曰：吾亦虑之，公言起我意。于是自立为蜀王，都成都。注一，枚乘谏吴王曰：汤武之土不过百里。注二，天时之闲隙也。蜀地肥饶，兵力精强，远方士庶多往归之，邛、笮君长，一，皆来贡献。李熊复说述曰：今山东饥馑，人庶相食，兵所屠灭，城邑丘墟。蜀地沃野千里，土壤膏腴，二，果实所生，无谷而饱。三。女工之业，覆衣天下。四。名材竹干，器械之饶，不可胜用。五。又有鱼盐铜银之利，六，浮水转漕之便。北据汉中，杜曪、斜之险， 东守巴郡，拒扞关之口。七。地方数千里，战士不下百万。见利则出兵而略地，无利则坚守而力农。东下汉水以 窥秦地， 南顺江流以震荆、扬。所谓用天因地，成功之资。今君王之声闻于天下，而名号未定，志士狐疑，宜即大位，使远人有所依归。述曰：帝王有命，吾何足以当之？熊曰：天命无常，百姓与能。八。能者当之，王何疑焉？述梦有人语之曰：八厶子系，12为期。九。觉，谓其妻曰：虽贵而祚短，若何？妻对曰：朝闻道，夕死尚可，况12乎！会有龙出其府殿中，夜有光耀，述以为符瑞，因刻其掌，文曰公孙帝。建武元年4月，遂自立为天子，号成家。 10。 色尚白。建元曰龙兴元年。以李熊为大司徒，以其弟光为大司 马， 恢为大司空。改益州为司隶校尉，蜀郡为成都尹。11。注一，邛、笮皆西南夷国名。笮音昨。见西南夷传。PG 441。注二，无块曰壤。注三，左思蜀都赋曰：户有橘柚之园。又曰：瓜畴芋区。前书卓王孙曰：吾闻封山之下沃野，下有蹲鸱，至死不饥。注四，左思蜀都赋曰：百室离房，机杼相和。衣音于既反。注五，竹干，竹箭也。内盛曰器，外盛曰械。注六，丙穴出嘉鱼，在汉中。蜀有盐井，又有铜陵山，其朱提界出银。朱音上朱反，提音上移反。注七，史记曰：楚肃王为扞关以拒蜀，故基在今峡州巴山县。注八，诗云天命靡常，易曰百姓与能也。注九，说文云厶音私。系音系，胡计反。注10，以起成都，故号成家。注11，汉以京师为司隶校尉部，置京兆尹，中兴以洛阳为司隶校尉部，置河南尹，故述考焉。越巂任贵亦杀王莽大尹而据郡降。述遂使将军侯丹开白水关，一，北守南郑。二。将军任满从阆中下江州，三，东据扞关。于是尽有益州之地。注一，在汉阳西县。梁州记曰：关城西南有白水关也。注二，今梁州县也，故城在今县东北也。注三，阆中、江州皆县名，并属巴郡。阆中，今隆州县也。江州故城在渝州巴县西。自更始败后，光武方事山东，未遑西伐。 关中豪杰吕鲔等 往往拥觽以万数，莫知所属，多往归述，一，皆拜为将军。遂大，PG 442，作营垒，陈车骑，肄习战射，会聚兵甲数十万人，积粮汉中。筑宫南郑。又造10层赤楼帛兰船。二多刻天下牧守印章，备置公卿百官。使将军李育、程乌将数万觽出陈仓，与吕鲔徇三辅。3年，征西将军冯异击鲔、育于陈仓，大败之，鲔、育奔汉中。5年，延岑、田戎为汉兵所败，皆亡入蜀。注一时延岑据蓝田，王歆据下邽，各称将军，拥兵。事见冯异传。注二盖以帛饰其兰槛也。岑字叔牙，南阳人。一始起据汉中，又拥兵关西，关西所在破散，走至南阳，略有数县。戎，汝南人。初起兵夷陵，转寇郡县，觽数万人。岑、戎并与秦丰合，丰俱以女妻之。及丰败，故二人皆降于述。述以岑为大司马，封汝宁王，戎翼江王。6年，述遣戎与将军任满出江关，下临沮、夷陵闲，二招其故觽，因欲取荆州诸郡，竟不能克。注一东观记曰筑阳县人。注二华阳国志曰：巴楚相攻，故置江关。旧在赤甲城，后移在江州南岸，对白帝城，故基在今夔州人复县南。临沮，县名，侯国，属南郡，故城在今荆州当阳县西北。夷陵，县名，属南郡，今硖州县也，故城在今县西北。是时，述废铜钱，置铁官钱，一百姓货币不行。蜀中童谣言曰：黄牛白腹，五铢当复。好事者窃言王莽称黄，述自号白，五铢钱，汉货也，言天下当并还刘氏。PG 443。述亦好为符命鬼神瑞应之事，妄引谶记。以为孔子作春秋，为赤制而断12公，二明汉至平帝12代，历数尽也，三一姓不得再受命。又引录运法曰：废昌帝，立公孙。括地象曰：帝轩辕受命，公孙氏握。四援神契曰：西太守，乙卯金。谓西方太守而乙绝卯金也。五五德之运，黄承赤而白继黄，金据西方为白德，而代王氏，得其正序。又自言手文有奇，及得龙兴之瑞。数移书中国，冀以感动觽心。帝患之，乃与述书曰：图谶言公孙，即宣帝也。代汉者当涂高，君岂高之身邪？六乃复以掌文为瑞，王莽何足效乎！七君非吾贼臣乱子，仓卒时人皆欲为君事耳，何足数也。八君日月已逝，妻子弱小，当早为定计，可以无忧。天下神器，不可力争，九宜留三思。署曰公孙皇帝。述不答。注一置铁官以铸钱。注二尚书考灵耀曰：孔子为赤制，故作春秋。赤者，汉行也。言孔子作春秋断12公，象汉12帝。注三据汉11帝，言12代者，并数吕后。注四录运法、括地象并河图名也。注五乙，轧也。述言西方太守能轧绝卯金也。注六东观记曰：光武与述书曰：承赤者，黄也；姓当涂，其名高也。注七王莽诈以铁契、石龟、文圭、玄印等为符瑞，言不足仿效也。注八数，责也。注九老子云：天下神器，不可为也。明年，隗嚣称臣于述。述骑都尉平陵人荆邯见东方将平，PG 444，兵且西向，说述曰：兵者，帝王之大器，古今所不能废也。一昔秦失其守，豪桀并起，汉祖无前人之迹，立锥之地，两起于行阵之中，躬自奋击，兵破身困者数矣。然军败复合，创愈复战。三何则？前死而成功，逾于灠就于灭亡也。隗嚣遭遇运会，割有雍州，兵强士附，威加山东。四遇更始政乱，复失天下，觽庶引领，四方瓦解。五嚣不及此时推危乘胜，以争天命，而退欲为西伯之事，尊师章句，宾友处士，六偃武息戈，卑辞事汉，喟然自以文王复出也。令汉帝释关陇之忧，七专精东伐，四分天下而有其三；使西州豪杰咸居心于山东，发闲使，招携贰，八则五分而有其四；若举兵天水，必至沮溃，天水既定，则九分而有其八。陛下以梁州之地，内奉万乘，外给三军，百姓愁困，不堪上命，将有王氏自溃之变。九臣之愚计，以为宜及天下之望未绝，豪杰尚可招诱，急以此时发国内精兵，令田戎据江陵，临江南之会，倚巫山之固，10筑垒坚守，传檄吴、楚，长沙以南必随风而靡。令延岑出汉中，定三辅，天水、陇西拱手自服。如此，海内震摇，冀有大利。述以问髃臣。博士吴柱曰：昔武王伐殷，先观兵孟津，800诸侯不期同辞，然犹还师以待天命。未闻无左右之助，而欲出师千里之外，以广封疆者也。”邯曰：“今东帝无尺土之柄，驱乌合之觽，11跨马陷敌，所向辄平。不亟乘时与之分功，12而坐谈武王之说，是效隗嚣欲为西伯也。”述然邯言，欲悉发北军屯士及山东客兵，使延岑、田戎分出两道，与汉中诸将合兵并埶。蜀人及其弟光以为不宜空国千里之外，决成败于一举，固争之，述乃止。延岑、田戎亦数请兵立功，终疑不听。注1，左传宋子罕曰：“天生五材，废一不可，谁能去兵？圣人以兴，乱人以废，废兴存亡之术，皆兵之由也。”PG445。注2，言汉祖起自布衣，无公刘、太王之业也。枚乘谏吴书曰：“舜无立锥之地，以有天下。”注3，军败谓战于睢水上，为楚所破，后得韩信军，复大振也。创愈谓在于成嚱闲，项羽射伤汉王躯，后复战。注4，陇西、天水皆雍州之地，故言割有也。嚣传云“名震西州，流闻山东”，是威加也。注5，淮南子曰：“武王伐纣，左操黄钺，右秉白旄而麾之，则瓦解而走。”注6，章句谓郑兴等也。处士谓方望等也。注7，以嚣居西，无东之意，故置之度外而不为忧。注8，闲使谓来歙、马援等也。携贰谓王遵、郑兴、杜林、牛邯等相次而归光武。注9，王氏即王莽也。注10，巫山在今夔州巫山县东也。注11，邹阳云：“周用乌集而王。”注12，亟，急也。述性苛细，察于小事，敢诛杀而不见大体，好改易郡县官 名。 然少为郎，习汉家制度，出入法驾，1銮旗旄骑，2陈置陛戟，然后辇出房闼。又立其两子为王，食犍为、广汉各数县。腢臣多谏，以为成败未可知，戎士暴露，而遽王皇子，示无大志，伤战士心。述不听。唯公孙氏得任事，由此大臣皆怨。注1，法驾，属车36乘，公卿不在卤簿中，侍中骖乘，奉车都尉御。前驱九斿云罕，凤凰闟戟，皮轩。注2，旄头之骑也。8年，帝使诸将攻隗嚣，述遣李育将万余人救嚣。嚣败，PG446，并没其军，蜀地闻之恐动。述惧，欲安觽心。成都郭外有秦时旧仓，述改名白帝仓，1自王莽以来常空。述即诈使人言白帝仓出谷如山陵，百姓空市里往观之。述乃大会腢臣，问曰：“白帝仓竟出谷乎？”皆对言无。述曰：“讹言不可信，道隗王破者复如此矣。”俄而嚣将王元降，述以为将军。明年，使元与领军环安拒河池，2又遣田戎及大司徒任满、南郡太守程泛将兵下江关，破威虏将军冯骏等，拔巫及夷陵、夷道，3因据荆门。4。注1，述以色尚白，故改之。注2，河池，今凤州县也。注3，夷道，县名，属南郡，故城在今峡州宜都县西。注4，荆门，山名也，在今峡州宜都县西北，今犹有故城基趾在山上。11年，征南大将军岑彭攻之，满等大败，述将王政斩满首降于彭。田戎走保江州。1城邑皆开门降，彭遂长驱至武阳。2帝乃与述书，陈言祸福，以明丹青之信。3述省书叹息，以示所亲太常常少、光禄勋张隆。隆、少皆劝降。述曰：“废兴命也，岂有降天子哉！”左右莫敢复言。注1，江州，县名，属巴郡，故城今渝州巴县。注2，武阳，县名，故城在今眉州。注3，杨雄法言曰：“王者之言，炳若丹青。”中郎将 来歙急攻王元、 环安，安使刺客杀歙；述复令刺杀岑彭。12年，述弟恢及子貋史兴并为大司马吴汉、辅威将军PG 447臧宫所破，战死。自是将帅恐惧，日夜离叛，述虽诛灭其家，犹不能禁。帝必欲降之，乃下诏喻述曰：“往年诏书比下，1开示恩信，勿以来歙、岑彭受害自疑。今以时自诣，则家族完全；若迷惑不喻，委肉虎口，痛哉奈何！将帅疲倦，吏士思归，不乐久相屯守，诏书手记，不可数得，朕不食言。”述终无降意。注一：比，频也。9月，吴汉又破斩其大司徒谢丰、执金吾袁吉，汉兵遂守成都。述谓延岑曰：“事当奈何？”岑曰：“男儿当死中求生，可坐穷乎？财物易聚耳，不宜有爱。”述乃悉散金帛，募敢死士5000余人，以配岑于市桥，一，伪建旗帜，二，鸣鼓挑战，而潜遣奇兵出吴汉军后，袭击破汉。汉堕水，缘马尾得出。注一：市桥即七星之一桥也。李膺《益州记》曰：“冲星桥，旧市桥也，在今成都县西南4里。”注二：帜，幡也。帜音昌忌反，又式志反。11月，臧宫军至咸门。一。述视占书，云“虏死城下”，大喜，谓汉等当之。 乃自将数万人攻汉， 使延岑拒宫。大战，岑三合三胜。自旦及日中，军士不得食，并疲，汉因令壮士突之，述兵大乱，被刺洞躯，堕马。左右舆入城。述以兵属延岑，其夜死。 明旦， 岑降吴汉。乃夷述妻子，尽灭公孙氏，并族延岑。遂放兵大掠，焚述宫室。帝闻之怒，以谴汉。又让汉副将刘尚曰：“城降3日，吏人从服，孩儿老PG 448。母，口以万数，一旦于兵纵火，闻之可为酸鼻！尚宗室子孙，尝更吏职，何忍行此？仰视天，俯视地，观放麑啜羹，二者孰 仁？三。 良失斩将吊人之义也！”四。注一：成都北面有二门，其西者名咸门。注二：《吴汉传》云：护军高午奔阵刺述，杀之。注三：《韩子》曰：“孟孙猎得麑，使秦西巴持之。其母随而呼，秦西巴不忍而与其母。”《战国策》曰：“乐羊为魏将而攻中山。其子在中山，中山君烹其子而遗之羹，乐羊啜之，尽一杯，而攻拔中山。”注四：良犹甚也。初，常少、张隆劝述降，不从，并以忧死。帝下诏追赠少为太常，隆为光禄勋，以礼改葬之。其忠节志义之士，并蒙旌显。一。程乌、李育以有才干，皆擢用之。于是西土咸悦，莫不归心焉。注一：谓李业、谯玄等，见《独行传》。论曰：昔赵佗自王番禺，一，公孙亦窃帝蜀汉，推其无他功能，而至于后亡者，将以地边处远，非王化之所先乎？述虽为汉吏，无所冯资，徒以文俗自喜，遂能集其志计。道未足而意有余，不能因隙立功，以会时变，方乃坐饰边幅，二，以高深自安，昔吴起所以惭魏侯也。三。及其谢臣属，审废兴之命，与夫泥首衔玉者异日谈也。四。PG 449。注一：赵佗，真定人，因汉初天下未定，自立为南越王。番禺，县，属南海郡，故城在今广州西南。《越志》曰：“有番山、禺山，因以为名。”注二：边幅犹有边缘，以自矜持。注三：《史记》曰：魏武侯浮西河而下，中流而顾曰：“美哉乎河山之固，此魏之宝也。”吴起对曰：“在德不在险。”注四：干宝《晋记》曰：“吴王孙皓将其子瑾等，泥首面缚降王濬。”《左传》曰：“许男面缚衔璧以见楚子。”璧，玉也。赞曰：公孙习吏，隗王得士。汉命已还，二隅方跱。天数有违，江山难恃。一。注一：违犹去也。PG 450。《后汉书》卷14。 宗室四王三侯列传第4。 齐武王縯字伯升，一，光武之长兄也。性刚毅，慷慨有大节。自王莽篡汉，常愤愤，怀复社稷之虑，不事家人居业，倾身破产，交结天下雄俊。注一：縯，引也，音衍。 莽末， 盗贼偶起，南方尤甚。伯升召诸豪杰计议曰：王 莽暴虐， 百姓分崩。今枯旱连年，兵革并起。一。此亦天亡之时，复高祖之业，定万世之秋也。悉皆然之。于是分遣亲客，使 邓晨起新野，光武与李通、 李轶起于宛。伯升自发舂陵子弟，合七八千人，部署宾客，自称柱天都部。二。使宗室刘嘉往诱新市、平林兵王匡、陈牧等，合军而进，屠长聚及唐子乡，杀湖阳尉，进拔棘阳，因欲攻宛。至小长安，与王莽前队大夫甄阜、属正梁丘赐战。时天密雾，汉军大败，姐元弟仲皆遇害，宗从死者数十人。伯升复收会兵觿，还保棘阳。注一：东观记曰：王莽末年，天下大旱，蝗虫蔽天，盗贼偶起，四方溃畔。注两：柱天者，若天之柱也。都部者，都统其众也。PG 451。阜、赐乘胜，留辎重于蓝乡，一，引精兵10万南渡黄淳水，二，临泚沘水，阻两川闲为营，绝后桥，示无还心。新巿、平林见汉兵数败，阜、赐军大至，各欲解去，伯升甚患之。会下江兵5000余人至宜秋，三，乃往为说合从之埶，下江从之。语在王常传。伯升于是大飨军士，设盟约。休卒3日，分为六部，潜师夜起，袭取蓝乡，尽获其辎重。 明旦，汉军自西南攻甄阜，下江兵自东南攻梁丘赐。至食时，赐陈溃，阜军望见散走，汉兵急追之，乱迫黄淳水，斩首溺死者2万余人，遂斩阜、赐。注一：比阳县有蓝乡。注二：郦元注水经曰：诸赭水二湖流注，合为黄水，又南经棘阳县之黄淳聚，又谓之黄淳水。在今唐州湖阳县。萧该音淳作谆者误。注三：宜秋，聚名，在沘阳县。王莽纳言将军严尤、秩宗将军陈茂闻阜、赐军败，引欲据宛。伯升乃陈兵誓觿，焚积聚，破釜甑，鼓行而前，一，与尤、茂遇育阳下，战，大破之，斩首3000余级。尤、茂弃军走，伯升遂进围宛，自号柱天大将军。王莽素闻其名，大震惧，购伯升邑5万户，黄金10万斤，位上公。使长安中官署及天下乡亭皆画伯升像于塾，旦起射之。二。注一：破釜甑，示必死也。鼓行而前，言无所畏也。史记曰：项羽北救赵，渡河，沉船破釜甑。注二：萧该音义亦作塾，引字林：塾，门侧堂也。东观记、续汉书并作埻。PG 452。说文云：射臬也。广雅：埻，的也。埻音之允反。自阜、赐死后，百姓日有降者，悉至10余万。诸将会议立刘氏以从人望，豪杰咸归于伯升，而新巿、平林将帅乐放纵，惮伯升威明而贪圣公懦弱，先共定策立之，然后使骑召伯升，示其议。伯升曰：诸将军幸欲尊立宗室，其德甚厚，然愚鄙之见，窃有未同。今赤眉起青、徐，众数十万，闻南阳立宗室，恐赤眉复有所立，如此，必将内争。今王莽未灭，而宗室相攻，是疑天下而自损权，非所以破莽也。且首兵唱号，鲜有能遂，陈胜、项籍，即其事也。舂陵去宛300里耳，未足为功。遽自尊立，为天下准的，使后人得承吾敝，一，非计之善者也。今且称王以号令。若赤眉所立者贤，相率而往从之；若无所立，破 莽降赤眉， 然后举尊号，亦未晚也。愿各详思之。诸将多曰：善。将军张卬拔剑击地曰：疑事无功。二。今日之议，不得有二。悉皆从之。注一：前书宋义曰：战胜则兵疲，我承其敝。注二：史记曰：赵武灵王欲被胡服，肥义曰：疑事无功，疑行无名。圣公既即位，拜伯升为大司徒，封汉信侯。由是豪杰失望，多不服。平林后部攻新野，不能下。新野宰登城言曰：一，得司徒刘公一信，愿先下。及伯升军至，即开城门降。5月，伯升拔宛。6月，光武破王寻、王邑。自是兄弟威名益甚。注一：王莽改令长为宰。东观记曰：其宰潘临也。更始君臣不自安，遂共谋诛伯升，乃大会诸将，以成其计。PG 453。更始取伯升宝剑视之，绣衣御史申屠建随献玉玦，一，更始竟不 能 发。及罢会，伯升舅樊宏谓伯升曰：昔鸿门之会，范增举玦以示项羽。二，今建此意，得无不善乎？伯升笑而不应。初，李轶谄事更始贵将，三，光武深疑之，常以戒伯升曰：此人不可复信。又不受。注一：绣衣御史，武帝置，衣绣者，尊宠之也。玦，决也。令早决断。注二：史记曰：项王留沛公饮，项伯东向坐，范增南向坐，沛公北向坐。范增数目项王，举所佩玉玦者三，项王默然不应。鸿门，地名，在新丰东70里。注三：贵将，朱鲔等也。伯升部将宗人刘稷，数陷陈溃围，勇冠三军。时将兵击鲁阳，一，闻更始立，怒曰：本起兵图大事者，伯升兄弟也，今更始何为者邪？更始君臣闻而心忌之，以稷为抗威将军，稷不肯拜。更始乃与诸将陈兵数千人，先收稷，将诛之，伯升固争。李轶、朱鲔因劝更始并执伯升，即日害之。注一：鲁阳，县，属南郡阳，今汝州鲁山县也。有二子。建武2年，立长子章为太原王，兴为鲁王。11年，徙章为齐王。15年，追谥伯升为齐武王。章少孤，光武感伯升功业不就，抚育恩爱甚笃，以其少贵，欲令亲吏事，故使试守平阴令，一，迁梁郡太守。二，立21年薨，谥曰哀王。子炀王石嗣。建武27年，石始就国。 30年， 封石弟张为下博侯。PG 454。永平14年，封石二子为乡侯。石立24年薨，子晃嗣。注一：试守者，称职满岁为真。平阴，县，属河南郡。应劭云在平津南，故曰平阴。魏文帝改为河阴。故城在今洛阳县东北。济州平阴县东北5里亦有平阴故城。注二：今宋州也。下博侯张以善论议，16年，与奉车都尉窦固等，一，并出击匈奴，后进者多害其能，数被谮诉。建初中卒，肃宗下诏曪扬之，复封张子它人奉其祀。注一：续汉志：奉车都尉，比2000石，无员，掌御乘舆车。晃及弟利侯刚与母太姬宗更相诬告。章和元年，有司奏请免晃、刚爵为庶人，徙丹阳。一，帝不忍，下诏曰：朕闻人君正屏，有所不听。两，宗尊为小君，三，宫韂周备，出有辎軿之饰，四，入有牖户之固，殆不至如谮者之言。五，晃、刚愆乎至行，浊乎大伦，六，甫刑3000，莫大不孝。朕不忍置之于理，其贬晃爵为芜湖侯，七，削刚户3000。於戏！小子不勖大道，控于法理，以堕宗绪。八，其遣谒者收晃及太姬玺绶。晃立17年而降爵。晃卒，子无忌嗣。注一：丹阳，故郡，故城在今润州江宁县东南。注二：白虎通曰：所以设屏何？以自障也，示不极臣下之敬也。天子德大，故外屏；诸侯德小，故内屏。注三：诸侯之妻曰小君。PG 455。注四：辎軿，有拥蔽之车也。列女传曰：齐孝公华孟姬谓公曰：妾闻妃后逾阈必乘安车辎軿，下堂必从傅母保阿，进退则鸣玉佩，内饰则结绸缪，所以正心一意，自敛制也。注五：何休注公羊传曰：如其事曰诉，加诬焉曰谮。注六：浊犹污也。伦，理也。孔子曰：欲洁其身而乱大伦。注七：芜湖，解见章纪。注八：控，引也。堕，毁也。帝以伯升首创大业，而后嗣罪废，心常愍之。时北海亦绝无后。及崩，遗诏令复二国。永元2年，乃复封无忌为齐王，是为惠王。立52年薨，子顷王喜嗣。立5年薨，子承嗣。建安11年，国除。论曰：大丈夫之鼓动拔起，其志致盖远矣。若夫齐武王之破家厚士，岂游侠下客之为哉！（一）其虑将存乎配天之绝业，而痛明堂之不祀也。（二）及其发举大谋，在仓卒扰攘之中，使信先成于敌人，（三）赦岑彭以显义，（四）若此足以见其度矣。志高虑远，祸发所忽。（五）呜呼！古人以蜂虿为戒，（六）盖畏此也。诗云：敬之敬之，命不易哉！（七）注一：下客谓毛遂、冯暖之徒也。注二：王者以远祖配天，以父配上帝于明堂，将以存其绝业，复其祭祀。注三：新野宰潘临云，请刘公一信而降。注四：初，彭守宛，食尽降汉，诸将欲诛之。伯升曰：今举大事，当表义士，不如封之以劝其后。更始封彭为归德侯。注五：谓不用樊宏、光武之言。忽，轻也。司马相如曰：祸故多藏于隐微，而发于人之所忽也。PG456。注六：虿，蝎也。左传臧文仲谓鲁君曰：君其无谓邾小，蜂虿有毒，而况国乎！注七：诗周颂也。北海靖王兴，建武2年封为鲁王，嗣光武兄仲。初，南顿君娶同郡樊重女，字娴都。（一）娴都性婉顺，自为童女，不正容服不出于房，宗族敬焉。生三男三女：长男伯升，次仲，次光武；长女黄，次元，次伯姬。皇妣以初起兵时病卒，宗人樊巨公收敛焉。建武2年，封黄为湖阳长公主，伯姬为宁平长公主。元与仲俱殁于小长安，追爵元为新野长公主，15年，追谥仲为鲁哀王。注一：娴，胡闲反。说文：娴，雅也。兴其岁试守缑氏令。为人有明略，善听讼，甚得名称。迁弘农太守，亦有善政。（一）视事4年，上疏乞骸骨，征还京师，奉朝请。27年，始就国。明年，以鲁国益东海，（二）故徙兴为北海王。 30年， 封兴子复为临邑侯。 （三）中元2年， 又封兴二子为县侯。显宗器重兴，每有异政，辄乘驿问焉。立39年薨，子敬王睦嗣。注一：续汉书曰：弘农县吏张申有伏罪，兴收申案论，郡中震栗。时年旱，分遣文学循行属县，理冤狱，宥小过，应时甘雨降澍。注二：续汉书曰：二郡29县，租入倍诸王也。注三：临邑，县，属东海郡，故城在今济齐州东，PG457，亦名马坊城也。睦少好学，博通书传，光武爱之，数被延纳。显宗之在东宫，尤见幸待，入侍讽诵，出则执辔。（一）中兴初，禁网尚阔，而睦性谦恭好士，千里交结，自名儒宿德，莫不造门，由是声价益广。永平中，法宪颇峻，睦乃谢绝宾客，放心音乐。 然性 好读书，常为爱玩。岁终，遣中大夫奉璧朝贺，（二）召而谓之曰：朝廷设问寡人，（三）大夫将何辞以对？使者曰：大王忠孝慈仁，敬贤乐士。臣虽蝼蚁，敢不以实？睦曰：吁，子危我哉！（四）此乃孤幼时进趣之行也。（五）大夫其对以孤袭爵以来，志意衰惰，声色是娱，犬马是好。使者受命而行。其能屈伸若此。注一：乘舆，尊者居中，执辔在左。注二：中大夫，王国官也。续汉志曰：中大夫，比600石，无员，掌奉王使京都奉璧贺正月，及使诸国。本皆持节，后去节。尔雅曰：肉倍好谓之璧。好，孔也。注三：朝廷谓天子也。注四：吁音虚。孔安国注《尚书》曰：“吁者，疑怪之声也。”注五：《东观记》《续汉书》并云“是吾幼时狂蠢之行也”。初，靖王薨，悉推财产与诸弟，虽王车服珍宝非列侯制，皆以为分，然后随以金帛赎之。睦能属文，作《春秋旨义终始论》及赋颂数十篇。又善史书，当世以为楷则。及寝病，帝驿马令作草书尺牍10首。一。立10年薨，子哀王基嗣。PG 458。注一：《说文》云：“牍，书版也。”盖长1尺，因取名焉。永平18年，封基二弟为县侯，二弟为乡侯。建初2年，又封基弟毅为平望侯。基立14年薨，无子，肃宗怜之，不除其国。永元2年，和帝封睦庶子斟乡侯威为北海王，奉睦后。立7年，威以非睦子，又坐诽谤，槛车征诣廷尉，道自杀。永初元年，邓太后复封睦孙寿光侯普为北海王，是为顷王。延光2年，复封睦少子为亭侯。普立17年薨，子恭王翼嗣。立14年薨，子康王嗣，无后，建安11年，国除。初，临邑侯复好学，能文章。永平中，每有讲学事，辄令复典掌焉。与班固、贾逵共述汉史，傅毅等皆宗事之。复子騊駼及从兄平望侯毅，并有才学。永宁中，邓太后召毅及騊駼入东观，与谒者仆射刘珍，一，著中兴以下名臣列士传。騊駼又自造赋、颂、书、论凡四篇。注一：与平望侯毅并在文苑传。赵孝王良字次伯，光武之叔父也。平帝时举孝廉，为萧令。光武兄弟少孤，良抚循甚笃。及光武起兵，以事告，良大怒，一，曰：“汝与伯升志操不同，今家欲危亡，而反共谋如是！”既而不得已，从军至小长安，汉兵大败，良妻及二子皆被害。二。更始立，以良为国三老，从入关。更始败，良闻光武即位，乃亡奔洛阳。建武2年，封良为广阳王。5年，徙为赵王，始就国。13年，降为赵公。频岁来朝。17年，薨于京师。 凡 立16年。子连王栩嗣。 三。建武30年， 封栩二子为乡侯。建初2年，复封栩10子为亭侯。PG 459。注一：《东观记》曰：光武初起兵，良搏手大呼曰：“我欲诣纳言严将军。”叱上起去。出阁，令人视之。还白方坐啖脯，良复讙呼。上言“不可讙露”。明旦欲去，前白良曰：“欲竟何时诣严将军所？”良意下，曰：“我为诈汝耳，当复何苦乎？”注二：《续汉书》曰：阜、赐移书于良曰：“老子不率宗族， 单缟骑牛，哭且行， 何足赖哉！”注三：栩音况羽反。栩立40年薨，子顷王商嗣。永元3年，封商三弟为亭侯。元年，封商四子为亭侯。商立23年薨，子靖王宏嗣。立12年薨，子惠王乾嗣。元初5年，封乾二弟为亭侯。是岁，赵相奏乾居父丧私聘小妻，一，又白衣出司马门，坐削中丘县。二。时郎中南阳程坚素有志行，拜为乾傅。坚辅以礼义，乾改悔前过，坚列上，复所削县。本初元年，封乾一子为亭侯。乾立48年薨，子怀王豫嗣。豫薨，子献王赦嗣。赦薨，子珪嗣，建安18年徙封博陵王。立9年，魏初以为崇德侯。注一：小妻，妾也。注二：王宫门有兵韂，亦为司马门。 《东观记》曰：乾私出国， 到魏郡邺、易阳，止宿亭，令奴金盗取亭席，金与亭佐孟常争言，以刃伤常，部吏追逐，乾藏逃，金绞杀之，悬其尸道边树。相国举奏，诏书削中丘。中丘，县，属赵国，故城在今邢州内丘县西。隋室讳“忠”，故改为“内”焉。城阳恭王祉字巨伯，一，光武族兄舂陵康侯敞之子也。PG460。注一，东观记初名终，后改为祉。敞曾祖父节侯买，以长沙定王子封于零道之舂陵乡，为舂陵侯。 买卒， 子戴侯熊渠嗣。熊渠卒，子考侯仁嗣。仁以舂陵地埶下湿，山林毒气，上书求减邑内徙。一，元帝初元4年，徙封南阳之白水乡，犹以舂陵为国名，遂与从弟巨鹿都尉回及宗族往家焉。仁卒，子敞嗣。敞谦俭好义，尽推父时金宝财产与昆弟，荆州刺史上其义行，拜庐江都尉。两，岁余，会族兄安觿侯刘崇起兵，三，王莽畏恶刘氏，征敞至长安，免归国。四。注一，东观记曰：考侯仁于时见户476，上书愿减户徙南阳，留子男昌守坟墓，元帝许之。注二，南阳郡是荆州所管，故刺史上其行义也。续汉书曰：侯等助祭明堂，以例益户200，敞以有行义，拜为庐江都尉也。注三，安觿康侯丹，长沙定王子，崇即丹之玄孙之子。注四，东观记曰：敞临庐江岁余，遭旱，行县，人持枯稻，自言稻皆枯。吏强责租。敞应曰：“太守事也。”载枯稻至太守所。酒数行，以语太守，太守曰：“无有。”敞以枯稻示之， 太守曰：“都尉事邪？” 敞怒叱太守曰：“鼠子何敢尔！”刺史举奏，莽征到长安，免就国。先是平帝时，敞与崇俱朝京师，助祭明堂。一，崇见莽将危汉室，私谓敞曰：安汉公擅国权，髃臣莫不回从，二，社稷倾覆至矣。太后春秋高，天子幼弱，三，高皇帝所以分封子弟，盖为此也。敞心然之。及崇事败，敞惧，欲结援树党，乃为祉娶高陵侯翟宣女为妻。四，会宣弟义，PG461，起兵欲攻莽，南阳捕杀宣女，祉坐系狱。敞因上书谢罪，愿率子弟宗族为士卒先。 莽新居摄，欲 慰安宗室，故不被刑诛。及 莽篡立，刘氏为侯者皆降称子，食孤卿禄，五，后皆夺爵。及敞卒，祉遂特见废，又不得官为吏。注一，平帝时王莽辅政，祫祭明堂，诸侯王28人，列侯120人，宗室子900余人，征助祭也。注两，回，曲。注三，谓元后、平帝也。注四，宣，丞相方进之子也，袭父侯爵。 东观记曰： 敞为嫡 子终娶宣子女习为妻，宣使嫡子姬送女入门，20余日，义起兵也。注五，孤者，特也。卑于公，尊于卿，特置之，故曰孤。礼记：上农夫食九人，诸侯下士视上农夫，中士倍下士，上士倍中士，下大夫倍上士，卿四大夫禄也。祉以故侯嫡子，行淳厚，宗室皆敬之。及光武起兵，祉兄弟相率从军，前队大夫甄阜尽收其家属系宛狱。及汉兵败小长安，祉挺身还保棘阳，甄阜尽杀其母弟妻子。更始立，以祉为太常将军，绍封舂陵侯。从西入关，封为定陶王。别将击破刘婴于临泾。及更始降于赤眉，祉乃闲行亡奔洛阳。是时宗室唯祉先至，光武见之欢甚。一，建武2年，封为城阳王，赐乘舆、御物、车马、衣服。追谥敞为康侯。11年，祉疾病，上城阳王玺绶，愿以列侯奉先人祭祀。帝自临其疾。祉薨，年43，谥曰恭王，竟不之国，葬于洛阳北芒。PG 462。注一，东观记曰：祉以建武2年3月见于怀宫。13年，封祉嫡子平为蔡阳侯，以奉祉祀。平弟坚为高乡 侯。 初，建武2年，以皇祖、皇考墓为昌陵，置陵令守视， 后 改为章陵，因以舂陵为章陵县。18年，立考侯、康侯庙，比园陵，置啬夫。一。诏零陵郡奉祠节侯、戴侯庙，以四时及腊岁五祠焉。二。置啬夫、佐吏各一人。注一，啬夫本乡官，主知赋役多少，平其差品。园陵置之，知祭祀、征求诸事。注二，腊，岁终祭神之名也。平后坐与诸王交通，国除。永平5年，显宗更封平为竟陵 侯。 平卒，子真嗣。真卒，子禹嗣。禹卒，子嘉嗣。泗水王歙字经孙，一，光武族父也。歙子终，与光武少相亲爱。汉兵起，始及唐子，终诱杀湖阳尉。更始立，歙从入关，封为元氏王，终为侍中。更始败，歙、终东奔洛阳。建武2年，立歙为泗水王，终为淄川王。二。10年，歙薨，封小子燀为堂溪 侯， 三，奉歙后。终居丧思慕，哭泣20余日，亦薨。封长子柱为邔侯，四，以奉终祀，又封终子凤曲阳侯。五。注一，歙音许及反。注二，今淄州县也。注三，燀，字林云灼也，音充善反。续汉志：汝南吴房县有堂溪亭。燀或作煇。PG 463。注四，邔，县，属南郡，故城在今襄州。邔音其纪反。注五，曲阳，县，属东海郡，故城在今海州朐山县西南。歙从父弟茂，年18，汉兵之起，茂自号刘失职，一，亦聚觽京、密闲，二，称厌新将军。攻下颍川、汝南，觽10余万人。光武既至河内，茂率觽降，封为中山王。13年，宗室为王者皆降为侯，更封茂为穰侯。注一，续汉志曰：茂自号为刘先职。注二，京，县，属河南郡，郑之京邑，故城在今郑州荥阳县 东南。 密，县，属河南郡，故城在今密县东南。 茂弟匡， 亦与汉兵俱起。建武2年，封宜春侯。为人谦逊，永平中为宗正。子浮嗣，封朝阳侯。一。注一，朝阳，县，属南郡阳，故城在今邓州穰县南，今谓之朝城。浮弟尚，永元中为征西将军。浮传国至孙护，无子，封绝。延光中，护从兄绬与安帝乳母王圣女伯荣私通，遂取伯荣为妻，得绍护封为朝阳侯，位侍中。及王圣败，贬爵为亭侯。安成孝侯赐字子琴，光武族兄也。祖父利，苍梧太守。一。赐少孤。兄显报怨杀人，吏捕显杀之。赐与显子信卖田宅，同抛，二，财产，结客报吏，三，皆亡命逃伏，遭赦归。会伯升起兵，乃随从攻击诸县。PG 464。注一：苍梧，郡，今梧州县也。注二：普交反。注三：续汉书曰：王莽时诸刘抑废，为郡县所侵。蔡阳国釜亭侯候长醉询訽更始父子张，子张怒，刺杀亭长。 后10余岁， 亭长子报杀更始弟骞。赐兄显欲为报怨，宾客转劫人，发觉，州郡杀显狱中。赐与显子信结客陈政等九人，燔烧杀亭长妻子四人。更始既立，以赐为光禄勋，封广汉侯。及伯升被害，代为大司徒，将兵讨汝南。未及平，更始又以信为奋威大将军，代赐击汝南，赐与更始俱到洛阳。更始欲令亲近大将徇河北，未知所使。赐言诸家子独有文叔可用，大司马朱鲔等以为不可，更始狐疑，赐深劝之，乃拜光武行大司马，持节过河。是日以赐为丞相，令先入关，修宗庙宫室。还迎更始都长安，封赐为宛王，拜前大司马，使持节镇抚关东。2年春，赐就国于宛，典将六部兵。一。后赤眉破更始，赐所领六部亦稍散畔，乃去宛保育阳。注一：伯升初起，置六部之兵。闻光武即位，乃西之武关，迎更始妻子将诣洛阳。帝嘉赐忠，建武2年，封为慎侯。一。13年，更增户邑，定封为安成 侯。 奉朝请。以赐有恩信，故亲厚之，数蒙燕私，时幸其第，恩赐特异。赐辄赈与故旧，无有遗积。帝为营頉堂，起祠庙，置吏卒，如舂陵孝侯。28年卒，子闵嗣。注一：慎，县，属汝南郡，故城在今颍州颍上县西北。PG 465。 30年， 帝复封闵弟嵩为白牛侯。一。坐楚事，二，辞语相连，国除。闵卒，子商嗣，徙封为白牛侯。商卒，子昌嗣。注一：白牛，盖乡亭之号也，今在邓州东也。注二：谓楚王英谋反。初，信为更始讨平汝南，因封为汝阴王。一。信遂将兵平定江南，据豫章。光武即位，桂阳太守张隆击破之，信乃诣洛阳降，以为汝阴侯。永平13年，亦坐楚事国除。注一：汝阴属汝州南郡，故城即今颍川州郡汝阴县也。成武孝侯顺字平仲，光武族兄也。父庆，一，舂陵侯敞同产弟。顺与光武同里闬，二，少相厚。注一：续汉志书：庆字翁敖。注二：闬，里门也。更始即位，以庆为燕王，顺为虎牙将军。会更始降赤眉，庆为乱兵所叔杀，顺乃闲行诣光武，拜为南阳太守。建武2年，封成武侯，一，邑户最大，租入倍宗室诸家。8年，使击破六安贼，二，因拜为六安太守。数年，帝欲征之，吏人上书请留。11年卒，帝使使者迎丧，亲自临吊。子遵嗣，坐与诸王交通，降为端氏 侯。三。遵 卒，子弇嗣。弇卒，无嗣，国除。永平10年，显宗幸章陵，追念旧恩，封顺弟子三人为乡侯。PG 466。注一：成武，县，属山阳郡，今曹州县也。注二：六安即庐州也。注三：端氏，县，属河东郡，故城在今泽州端氏县西北。初，顺叔父弘，一，娶于樊氏，皇妣之从妹也。生二子：敏、国。与母随更始在长安。建武2年，诣洛阳，光武封敏为甘里侯，二，国为弋阳侯。 三。敏 通经有行，永平初，官至越骑校尉。注一：东观记曰：弘字孺孙，先起义兵，卒。注二：颍州颍上县西北有甘城。注三：弋阳，县，属汝南郡，侯国也，故城在今光州定城县西也。弘弟梁，以侠气闻（一），更始元年，起兵豫章，欲徇江东，自号就汉大将军，暴病卒（二）。注一：《东观记》曰：“梁字季少。”注二：《东观记》曰：“病筋挛卒。”顺阳怀侯嘉字孝孙，光武族兄也。父宪（一），舂陵侯敞同产弟。嘉少孤，性仁厚，南顿君养视如子，后与伯升俱学长安，习《尚书》《春秋》。注一：《续汉志书》曰：“宪字翁君。”及义兵起，嘉随更始征伐。汉军之败小长安也，嘉妻子遇，PG467，害。更始即位，以为偏将军。及攻破宛，封兴德侯，迁大将军。击延岑于冠军，降之。更始既都长安，以嘉为汉中王、扶威大将军，持节就国，都于南郑，悉数十万。建武2年，延岑复反，攻汉中，围南郑，嘉兵败走。岑遂定汉中，进兵武都，为更始柱功侯李宝所破。岑走天水，公孙述遣将侯丹取南郑。嘉收散卒，得数万人，以宝为相，从武都南击侯丹，不利，还军河池、下辨（一）。复与延岑连战，岑引北入散关（二），至陈仓，嘉追击破之。 更始邓王廖湛 将赤眉18万攻嘉， 嘉与战于谷口（三），大破之。嘉手杀湛，遂到云阳就谷。注一：河池，县，属武都郡，一名仇池，今凤州县也。下辨，县名，今成州同谷县也。注二：散关，故城在今陈仓县南10里，有散谷水，因取名焉。注三：谷口，县，故城今醴泉县东北40里。郦元《水经注》曰：“泾水东经九嵕山东中山西，谓之谷口。”李宝等闻邓禹西征，拥兵自守，劝嘉且观成败。光武闻之，告禹曰：“孝孙素谨善，少且亲爱，当是长安轻薄儿误之耳。”禹即宣帝旨，嘉乃因来歙诣禹于云阳。3年，到洛阳，从征伐，拜为千乘太守。6年，病，上书乞骸骨，征诣京师。13年，封为顺阳侯。秋，复封嘉子廧为黄李侯。15年，嘉卒。子参嗣，有罪，削为南乡侯。永平中，参为城门校尉。参卒，子循嗣。循卒，子章嗣。赞曰：齐武沈雄，义戈乘风（一）。仓卒匪图，亡我天工。城阳早协，赵孝晚同。泗水三侯，或恩或功。注一：以义举兵，乘风云之会也。PG468。《后汉书》卷15，李王邓来列传第5。李通字次元，南阳宛人也。世以货殖著姓。父守，身长9尺，容貌绝异，为人严毅，居家如官廷（一）。初事刘歆，好星历谶记，为王莽宗卿师（二）。通亦为五威将军从事，出补巫丞，有 能名 （三）。莽末，百姓愁怨，通素闻守说谶云“刘氏复兴，李氏为辅”，私常怀之。且居家富逸，为闾里雄，以此不乐为吏， 乃自免归。 注一：《续汉书》曰：“守居家，与子孙尤谨，闺门之内如官廷也。”注二：平帝5年，王莽摄政，郡国置宗师以主宗室，盖特尊之，故曰宗卿师也。注三：王莽置五威将军。从事谓驱使小官也。前书，秦御史监郡，萧何从事辨之。巫，县，属南郡，故城在今夔州巫山县北也。及下江、新巿兵起，南阳骚动（一），通从弟轶，亦素好事， 乃共计议曰： 今四方扰乱，新室且亡，汉当更兴。 南阳宗室， 独刘伯升兄弟泛爱容觽，可与谋大事。通笑曰：“吾意也。”会光武避事吏在宛，通闻之，即遣轶往迎光武。二。光，PG469，武初以通士君子相慕也，故往答之。及相见，共语移日，握手极欢。通因具言谶文事，光武初殊不意，未敢当之。时守在长安，光武乃微观通曰：“即如此，当如宗卿师何？”通曰：“已自有度矣。”三。因复备言其计。光武既深知通意，乃遂相约结，定谋议，期以材官都试骑士日，四，欲劫前队大夫及属正，五，因以号令大觽。 乃使光武与轶归 舂陵，举兵以相应。遣从兄子季之长安，以事报守。注一：骚亦动也。注二：《续汉书》曰：先是李通同母弟申屠臣能为医，难使，伯升杀之。上恐其怨，不欲与轶相见。轶数请，上乃强见之。轶深达通意，上乃许往，意不安，买半臿佩刀怀之。至通舍，通甚悦，握上手，得半臿刀，谓上曰：“一何武也！”上曰：“仓卒时以备不虞耳。”注三：度，计度也，音大各反。注四：汉法以立秋日都试骑士，谓课殿最也。翟义诛王莽，以9月都试日勒车骑材官士是也。注五：前队大夫谓南阳太守甄阜也，属正谓梁丘赐也。季于道病死，守密知之，欲亡归。素与邑人黄显相善，时显为中郎将，闻之，谓守曰：“今关门禁严，君状貌非凡，将以此安之？不知诣阙自归。事既未然，脱可免祸。”守从其计，即上书归死，章未及报，留阙下。会事发觉，通得亡走，莽闻之，乃系守于狱。而黄显为请曰：“守闻子无状，一，不敢逃亡，守义自信，归命宫阙。臣显愿质守俱东，晓说其子。如遂悖逆，令守北向刎首，以谢大恩。”二。莽然其言。会前队复上通起兵，PG470，之状，莽怒，欲杀守，显争之，遂并被诛，及守家在长安者尽杀之。 南阳亦 诛通兄弟、门宗64人，皆焚尸宛巿。注一：无状谓祸大不可名言其状也。注二：刎，割也。时汉兵亦已大合。通与光武、李轶相遇棘阳，遂共破前队，杀甄阜、梁丘赐。更始立，以通为柱国大将军、辅汉侯。从至长安，更拜为大将军，封西平王；轶为舞阴王；通从弟松为丞相。更始使通持节还镇荆州，通因娶光武女弟伯姬，是为宁平公主。一。光武即位，征通为韂尉。建武2年，封固始侯，拜大司农。帝每征讨四方，常令通居守京师，镇抚百姓，修宫室，起学官。5年春，代王梁为前将军。6年夏，领破奸将军侯进、捕虏将军王霸等10营击汉中贼。二。 公孙述遣兵赴救， 通等与战于西域，破之，三，还屯田顺阳。四。注一：宁平，县，属淮阳国也。注二：贼谓延岑也。注三：西城，县，属汉中郡也。注四：顺阳，县名，属南郡阳，哀帝改为博山，故城在今邓州穰县西。时天下略定，通思避荣宠，以病上书乞身。诏下公卿髃臣议。大司徒侯霸等曰：PG471。王莽篡汉，倾乱天下，通怀伊、吕、萧、曹之谋，建造大策，扶助神灵，辅成圣德。破家为国，忘身奉主，有扶危存亡之义。功德最高，海内所闻。通以天下平定，谦让辞位。夫安不忘危，宜令通居职疗疾。欲就诸侯，不可听。于是诏通勉致医药，以时视事。其夏，引拜为大司空。通布衣唱义，助成大业，重以宁平公主故，特见亲重。 然 性谦恭，常欲避权埶。素有消疾，一，自为宰相，谢病不视事，连年乞骸骨，帝每优宠之。令以公位归第养疾，通复固辞。积2岁，乃听上大司空印绶，以特进奉朝请。有司奏请封诸皇子，帝感通首创大谋，即日封通少子雄为召陵侯。每幸南阳，常遣使者以太牢祠通父頉。18年卒，谥曰恭侯。帝及皇后亲临吊，送葬。注一：消，消中之疾也。《周礼》天官职曰：“春有痟首疾。”郑玄注云：“痟，酸削也。”子音嗣。音卒，子定嗣。定卒，子黄嗣。黄卒，子寿嗣。一。注一：《东观记》“黄”字作“箕”也。李轶后为朱鲔所杀。更始之败，李松战死，唯通能以功名终。永平中，显宗幸宛，诏诸李随安觿宗室会见，一，并受赏赐，恩宠笃焉。注一：安觿，县，属南阳郡，故城在邓州东。谢承书曰：安觿侯刘崇宠，长沙定王五代孙，南阳宗室也。与宗人讨莽安功，随光武河北破王郎。朝廷高其忠壮，策文嗟叹，以PG 472。厉宗室。安觿诸刘皆其后。论曰：子曰：“富与贵是人之所欲，不以其道得之，不处也。”一。李通岂知夫所欲而未识以道者乎！夫天道性命，圣人难言之，况乃亿测微隐，猖狂无妄之福，二，污灭亲宗，以觖一切之功哉！三。昔蒙谷负书，不徇楚难；四，即墨用齐，义雪燕耻。五。彼之趣舍所立，其殆与通异乎？注一：《论语》之文。注二：微隐谓谶文也。《庄子》曰：“猖狂妄行。”《易》无妄卦曰：“无妄之往，何之矣。”郑玄注云：“妄之言望，人所望宜正。行必有所望，行而无所望，是失其正，何可往也。”即《史记》朱英曰“代有无妄之福，又有无望妄之祸”是也。注三：停水曰污，言族灭而污池之也。觖，望也，音丘瑞反。一切谓权时也。注四：《战国策》曰：吴、楚战于举，吴师入郢。 蒙谷奔入宫， 负离次之典，浮江逃于云梦之中。后昭王反郢，五官失法，百姓昏乱。 蒙谷献典， 五官得法，百姓大化。校蒙谷之功，与存国相若，封之执圭。 蒙谷 怒曰：“谷非人臣也，社稷之臣也。苟社稷血食，余岂患无君乎！”遂于历山也。注五：《史记》曰：燕昭王伐齐，愍王败，出亡。燕人入临淄，尽取齐宝，烧其宫室宗庙，下齐70余城，其不下者，唯独莒、即墨。后齐田单以即墨击破燕军，悉复所亡城。故曰雪也。王常字颜卿，颍川舞阳人也。一。王莽末，为弟报仇，亡命江夏。二。久之，与王凤、王匡等起兵云杜绿林中，聚觿数万人，以常为偏裨，攻傍县。后与成丹、张卬别入南郡蓝口，号下江 PG 473 兵。三。王莽遣严尤、陈茂击破之。常与丹、卬收散卒入蒌溪，四，劫略钟、龙闲，五，觿复振。引军与荆州牧战于上唐，大破之，六，遂北至宜秋。七。注一：《东观记》曰：其先鄠人，常父博，成、哀闲转客颍川舞阳，因家焉。注二：命者，名也。言背其名籍而逃亡也。注三：《续汉志》曰南郡编县有蓝口聚。注四：蒌音力于反。注五：盛弘之《荆州记》曰永阳县北有石龙山，在今安州应山县 东北。 又随州随县东北有三钟山也。注六：上唐，乡名，故城在今随州枣阳县东北也。注七：《续汉志》曰南郡阳有宜秋聚也。是时，汉兵与新巿、平林觿俱败于小长安，各欲解去。 伯 升闻下江军在宜秋，即与光武及李通俱造常壁，曰：“愿见下江一贤将，议大事。”成丹、张卬共推遣常。伯升见常，说以合从之利。[1]常大悟，曰：“王莽篡弑，残虐天下，百姓思汉，故豪杰并起。今刘氏复兴，即真主也。诚思出身为用，辅成大功。”伯升曰：“如事成，岂敢独飨之哉？”遂与常深相结而去。常还，具为丹、卬言之。丹、卬负其觽，皆曰：“大丈夫既起，当各自为主，何故受人制乎？”常心独归汉，乃稍晓说其说将帅曰：“往者成、哀衰微无嗣，故王莽得承间篡位。既有天下，而政令苛酷，积失百姓之心。民之讴吟思汉，非一日也，故使吾属因此得起。夫民所怨者，天所去也；民所思者，天所与也。举大事必当下顺民心，上合天意，功乃可成。若负强恃勇，触情恣欲，虽得天下，必复失之。以秦、项之埶，尚 PG 474 至夷覆，况今布衣相聚草泽？以此行之，灭亡之道也。今南阳诸刘举宗起兵，观其来议事者，皆有深计大虑，王公之才，与之并合，必成大功，此天所以佑吾属也。”下江诸将虽屈强少识，然素敬常，乃皆谢曰：“无王将军，吾属几陷于不义。愿敬受教。”即引兵与汉军及新巿、平林合。于是诸部齐心同力，锐气益壮，遂俱进，破杀甄阜、梁丘赐。注1：以利合曰从也。及诸将议立宗室，唯常与南阳士大夫同意欲立伯升，而朱鲔、张卬等不听。及更始立，以常为廷尉、大将军，封知命侯。别徇汝南、沛郡，还入昆阳，与光武共击破王寻、王邑。更始西都长安，以常行南阳太守事，令专命诛赏，[1]封为邓王，食八县，赐姓刘氏。常性恭俭，遵法度，南方称之。注1：《东观记》曰：“诛不从命，封拜有功。”更始败，建武2年夏，常将妻子诣洛阳，肉袒自归。光武见常甚欢，劳之曰：“王廷尉良苦。[1]每念往时，共更艰厄，何日忘之。[2]莫往莫来，岂违平生之言乎？”[3]常顿首谢曰：“臣蒙大命，得以鞭策托身陛下。[4]始遇宜秋，后会昆阳，幸赖灵武，辄成断金。[5]更始不量愚臣，任以南州。[6]赤眉之难，丧心失望，[7]以为天下复失纲纪。闻陛下即位河北，心开目明，今得见阙庭，死无遗恨。”帝笑曰：“吾与廷尉戏耳。吾见廷尉，不忧南方矣。”[8]乃召公卿将军以下大会，具为髃臣言：“常以匹夫兴义兵，明于知天命，故更始封为知命侯。与吾相遇兵中，尤相厚善。”特加赏赐，拜为左曹，[9]封山桑侯。 [10] PG 475。注1：良，甚也，言苦军事也。注2：更，经也。艰谓帝败小长安，造常壁，与常共破甄阜及王寻等也。注3：平生言谓常云“刘氏真主也，诚思出身为用，辅成大功”。常乃久事更始，不早归朝，帝微以责之，故下文云“吾与廷尉戏耳”。《诗·韂风》曰：“莫往莫来，悠悠我思。”注4：策，马檛也。言执策以从之。注5：伯升与常深相结，故曰断金。《易·系辞》曰：“二人同心，其利断金。”注6：谓以廷尉行南阳太守。注7：谓赤眉入长安，破更始。注8：谓南阳也。注9：《前书》曰，左右曹平尚书事。注10：山桑，县，属沛郡，今亳州县。后帝于大会中指常谓髃臣曰：“此家率下江诸将辅翼汉室，心如金石，真忠臣也。”是日迁常为汉忠将军，遣南击邓奉、董欣，令诸将皆属焉。又诏常北击河间、渔阳，平诸屯聚。5年秋，攻拔湖陵，又与帝会任城，因从破苏茂、庞萌。进攻下邳，常部当城门战，一日数合，贼反走入城，常追迫之，城上射矢雨下，帝从100余骑自城南高处望，常战力甚，驰遣中黄门诏使引还，贼遂降。又别率骑都尉王霸共平沛郡贼。[1]6年春，征还洛阳，令夫人迎常于舞阳，归家上頉。西屯长安，拒隗嚣。7年，使使者持玺书即拜常为横野大将军，位次与诸将绝席。[2]常别击破隗嚣将高峻于朝那。[3]嚣遣将过乌氏，常要击破之。转降保塞羌诸营壁，皆平之。9年，击内黄贼，破降之。PG 476。后北屯故安，拒卢芳。四。12年，薨于屯所，谥曰节侯。注一，东观记曰：“沛郡贼，苗虚也。”注二，绝席谓尊显之也。汉官仪曰：“御史大夫、尚书令、司隶校尉，皆专席，号三独坐。”注三，朝那，县，属安定郡也。注四，故安，县，属涿郡，故城在今易州易县南也。子广嗣。 30年， 徙封石城侯。一。永平14年，坐与楚事相连，国除。注一，石城故城在今复州沔阳县东南也。 邓晨字伟卿， 南阳新野人也。世吏2000石。一。父宏，豫章都尉。晨初娶光武姊元。王莽末，光武尝与兄伯升及晨俱之宛，与穰人蔡少公等宴语。少公颇学图谶，言刘秀当为天子。或曰：“是国师公刘秀乎？”光武戏曰：“何用知非仆邪？”坐者皆大笑，晨心独喜。二。及光武与家属避吏新野，舍晨庐，甚相亲爱。晨因谓光武曰：“王莽悖暴，盛夏斩人，此天亡之时也。三。往时会宛，独当应邪？”光武笑不答。注一，东观记曰：“晨曾祖父隆，扬州刺史；祖父勋，交趾刺史。”注二，东观记曰：“晨与上共载出，逢使者不下车，使者怒，颇加耻辱。上称江夏卒史，晨更名侯家丞。使者以其诈，将至亭，欲罪之，新野宰潘叔为请，得免。”注三，王莽地皇元年，下书曰：“方出军行师，有趍讙犯法PG 477。者，斩无须时。”于是春夏斩人都市，百姓震惧也。及汉兵起，晨将宾客会棘阳。汉兵败小长安，诸将多亡家属，光武单马遁走，遇女弟伯姬，与共骑而奔。前行复见元，趣令上马。元以手㧑曰：“行矣，不能相救，无为两没也。”会追兵至，元及三女皆遇害。汉兵退保棘阳，而新野宰乃污晨宅，焚其一墓。宗族皆恚怒，曰：“家自富足，何故随妇家人入汤镬中？”晨终无恨色。更始立，以晨为偏将军。与光武略地颍川，俱夜出昆阳城，击破王寻、王邑。又别徇阳翟以东，至京、密，皆下之。一。更始北都洛阳，以晨为常山太守。会王郎反，光武自蓟走信都，晨亦间行会于巨鹿下，自请从击邯郸。光武曰：“伟卿以一身从我，不如以一郡为我北道主人。” 乃遣晨归郡。 光武追铜马、高胡偶贼于冀州，晨发积射士1000人，二，又遣委输给军不绝。光武即位，封晨房子侯。 三。 帝又感悼姊没于乱兵，追封谥元为新野节义长公主，立庙于县西。封晨长子泛为吴房侯，四，以奉公主之祀。注一，京、密，二县名，属河南郡。京故城在今郑州荥阳东，郑之京邑也。密故城在荥阳东南也。注二，积与迹同，古字通用，谓寻迹而射之。注三，房子，今赵州县也。注四，吴房，今豫州县也。PG 478。建武3年，征晨还京师，数宴见，说故旧平生为欢。晨从容谓帝曰：“仆竟辩办之。”一。帝大笑。从幸章陵，拜光禄大夫，使持节监执金吾贾复等击平邵陵、新息贼。二。4年，从幸寿春，留镇九江。注一，光武前语晨云“何用知非仆乎”，故晨有此言也。注二，新息，今豫州县也。晨好乐郡职，由是复拜为中山太守，吏民称之，常为冀州高第。一。13年，更封南侯。二。入奉朝请，复为汝南太守。18年，行幸章陵，征晨行廷尉事。从至新野，置酒酣宴，赏赐数百十千万，复遣归郡。晨兴鸿郤陂数千顷田，（3）汝土以殷，鱼稻之饶，流衍它郡。（4）明年，定封西华侯，复征奉朝请。25年卒，诏遣中谒者备公主官属礼仪，（5）招迎新野主魂，与晨合葬于北芒。乘舆与中宫亲临丧送葬。谥曰惠侯。注1：中山属冀州，于冀州所部郡课常为第一也。注2：栾去大，音luan。注3：鸿郤，陂名，在今豫州汝阳县东。成帝时，关东水，陂溢为害，翟方进为丞相，奏罢之。注4：衍，饶也。注5：《汉官仪》曰“长公主官属，傅一人，员吏五人，驺仆射五人，私府长、食官长、永巷令、家令各一人”也。小子棠嗣，后徙封武当。棠卒，子固嗣。固卒，子国嗣。国卒，子福嗣，永建元年卒，无子，国除。来歙字君叔，（1）南阳新野人也。六世祖汉，有才力，武帝PG 479世，以光禄大夫副楼船将军杨仆，击破南越、朝鲜。父仲，（2）哀帝时为谏大夫，娶光武祖姑，生歙。光武甚亲敬之，数共往来长安。注1：歙音许及反。注2：《东观记》“仲”作“冲”。汉兵起，王莽以歙刘氏外属，乃收系之，宾客共篡夺，得免。更始即位，以歙为吏，从入关。数言事不用，以病去。歙女弟为汉中王刘嘉妻，嘉遣人迎歙，因南之汉中。更始败，歙劝嘉归光武，遂与嘉俱东诣洛阳。帝见歙，大欢，即解衣以衣之，（1）拜为太中大夫。是时方以陇、蜀为忧，独谓歙曰：“今西州未附，（2）子阳称帝，道里阻远，诸将方务关东，思西州方略，未知所任，其谋若何？”歙因自请曰：“臣尝与隗嚣相遇长安。其人始起，以汉为名。今陛下圣德隆兴，臣愿得奉威命，开以丹青之信，（3）嚣必束手自归，则述自亡之埶，不足图也。”帝然之。建武3年，歙始使隗嚣。5年，复持节送马援，因奉玺书于嚣。既还，复往说嚣，嚣遂遣子恂随歙入质，拜歙为中郎将。时山东略定，帝谋西收嚣兵，与俱伐蜀，复使歙喻旨。嚣将王元说嚣，多设疑故，久冘豫不决。（4）歙素刚毅，遂发愤质责嚣曰：（5）“国家以君知臧否，晓废兴，故以手书畅意。足下推忠诚，遣伯春委质，（6）是臣主之交信也。今反欲用佞惑之言，为族灭之计，叛主负子，违背忠信乎？吉凶之决，在于今日。”欲前刺嚣，嚣起入，部勒兵，将杀歙，歙徐杖节就车而去。嚣愈怒，王元劝嚣杀歙，使牛邯将兵围守之。嚣将王遵谏曰：“愚闻为国者慎器与名，为家者畏PG 480怨重祸。（7）俱慎名器，则下服其命；轻用怨祸，则家受其殃。今将军遣子质汉，内怀它志，名器逆矣；外人有议欲谋汉使，轻怨祸矣。古者列国兵交，使在其间，（8）所以重兵贵和而不任战也，何况承王命籍重质而犯之哉？君叔虽单车远使，而陛下之外兄也。（9）害之无损于汉，而随以族灭。昔宋执楚使，遂有析骸易子之祸。（10）小国犹不可辱，况于万乘之主，重以伯春之命哉！”歙为人有信义，言行不违，及往来游说，皆可案覆，西州士大夫皆信重之，多为其言，故得免而东归。注1：《东观记》曰“解所被襜襦以衣歙”也。注2：西州谓隗嚣也。注3：杨子《法言》曰“圣人之言，明若丹青”也。注4：冘豫，不定之意也。《说文》曰“冘冘，行貌”也。音淫。 《东观记》曰“狐疑不决” 也。注5：质，正也。注6：嚣子恂，字伯春。注7：器，车服也。 名， 爵号也。言名与器不可妄授也。注8：《左传》曰：“晋栾书伐郑，郑人使伯蠲行成，晋人杀之，非礼也。兵交使在其间，可也。”注9：光武之姑子，故曰外兄也。注10：《左传》曰，楚使申舟聘齐，不假道于宋。华元曰：“楚不假道，鄙我也。 乃杀 之。楚子闻之，遂围宋。宋人惧，使华元夜入楚师，告子反曰：“寡君使元以病告，弊邑易子而食，析骸以爨”也。8年春，歙与征虏将军祭遵袭略阳，遵道病还，分遣精兵随歙，合2000余人，伐山开道，从番须、回中（一）径至略阳，（二）PG 481，斩嚣守将金梁，因保其城。嚣大惊曰：“何其神也！”（三）乃悉兵数万人围略阳，斩山筑堤，激水灌城。歙与将士固死坚守，矢尽，乃发屋断木以为兵。嚣尽锐攻之，自春至秋，其士卒疲弊。帝乃大发关东兵，自将上陇，嚣悉溃走，围解。于是置酒高会，劳赐歙，班坐绝席，在诸将之右，赐歙妻缣1000匹。诏使留屯长安，悉监护诸将。注一：番须、回中，并地名也。番音盘。武帝元封4年幸雍，通回中道。《前书音义》曰回中在汧。汧今陇州汧源县也。注二：径，直也。注三：《东观记》曰：“上闻得略阳，甚悦。左右怪上数破大敌，今得小城，何足以喜？ 然上以 略阳嚣所依阻，心腹已坏，则制其支体易也。”歙因上书曰：“公孙述以陇西、天水为藩蔽，故得延命假息。今二郡平荡，则述智计穷矣。宜益选兵马，储积资粮。昔赵之将帅多贾人，高帝悬之以重赏。（一）今西州新破，兵人疲馑，若招以财谷，则其觽可集。臣知国家所给非一，用度不足，然有不得已也。”帝然之。于是大转粮运，（二）诏歙率征西大将军冯异、建威大将军耿弇、虎牙大将军盖延、扬武将军马成、武威将军刘尚入天水，击破公孙述将田弇、赵匡。明年，攻拔落门，（三）隗嚣支党周宗、赵恢及天水属县皆降。注一：高帝10年，陈豨反于赵、代，其将多贾人，帝多以金购，豨将皆降。PG 482。注二：《东观记》曰：“诏于汧积谷60000斛，驴400头负。”注三：聚名也。解见《光武纪》。初王莽世，羌虏多背叛，而隗嚣招怀其酋豪，遂得为用。及嚣亡后，五溪、先零诸种数为寇掠，皆营堑自守，州郡不能讨。歙乃大修攻具，率盖延、刘尚及太中大夫马援等进击羌于金城，大破之，斩首虏数千人，获牛羊10000余头，谷数十万斛。又击破襄武贼傅栗卿等。（一）陇西虽平，而人饥，流者相望。（二）歙乃倾仓廪，转运诸县，以赈赡之，于是陇右遂安，而凉州流通焉。注一：襄武，县，属陇西郡也。注二：流谓流离以就食也。11年，歙与盖延、马成进攻公孙述将王元、环安于河池、下辩、辨，陷之，乘胜遂进。蜀人大惧，使刺客刺歙，未殊，驰召盖延。延见歙，因伏悲哀，不能仰视。歙叱延曰：“虎牙何敢然！今使者中刺客，无以报国，故呼巨卿，欲相属以军事，而反效儿女子涕泣乎！刃虽在身，不能勒兵斩公邪！”延收泪强起，受所诫。歙自书表曰：“臣夜人定后，为何人所贼伤，中臣要害。（一）臣不敢自惜，诚恨奉职不称，以为朝廷羞。夫理国以得贤为本，太中大夫段襄，骨鲠可任，（二）愿陛下裁察。又臣兄弟不肖，（三）终恐被罪，陛下哀怜，数赐教督。”投笔抽刃 而绝。 注一：何人谓不知何人也。注二：骨鲠，喻正直也。《说文》曰：“鲠，鱼骨也。”食骨留 PG 483 咽中为鲠。注三：肖，似也。不似犹不贤也。帝闻大惊，省书览去涕，乃赐策曰：“中郎将来歙，攻战连年，平定羌、陇，忧国忘家，忠孝彰著。遭命遇害，呜呼哀哉！”使太中大夫赠歙中郎将、征羌侯印绶，谥曰节侯，谒者护丧事。丧还洛阳，乘舆缟素临吊送葬。以歙有平羌、陇之功，故改汝南之当乡县为征羌国焉。（一）注一：征羌故城在今豫州郾城县东南也。子裸嗣。13年，帝嘉歙忠节，复封歙弟由为宜西侯。（一）裸子棱，尚显宗女武安公主。棱早殁，褒卒，以棱子历为嗣。注一：东观记曰宜西乡侯。论曰：世称来君叔天下信士。夫专使乎二国之闲，岂厌诈 谋哉？ 而能独以信称者，良其诚心在乎使两义俱安，而己不私其功也。历字伯珍，少袭爵，以公主子，永元中，为侍中，监羽林右骑。一，永初3年，迁射声校尉。永宁元年，代冯石为执金吾。延光元年，尊历母为长公主。2年，迁历太仆。注一：羽林骑，武帝置。宣帝令中郎将骑都尉监羽林，见前 书。 明年，中常侍樊丰与大将军耿宝、侍中周广、谢恽等共谗，PG 484，陷太尉杨震，震遂自杀。历谓侍御史虞诩曰：耿宝托元舅之亲，一，荣宠过厚，不念报国恩，而倾侧奸臣，诬奏杨公，伤害忠良，其天祸亦将至矣。遂绝周广、谢恽，不与交通。 时皇 太子惊病不安， 避幸安帝乳母野王君王圣舍。太子乳母王男、厨监邴吉等以为圣舍新缮修，犯土禁，不可久御。圣及其女永与大长秋江京及中常侍樊丰、王男、邴吉等互相是非，圣、永遂诬谮男、吉，皆幽囚死，家属徙比景。 太子 思男等，数为叹息。京、丰惧有后害，妄造虚无，构谗太子及东宫官属。帝怒，召公卿以下会议废立。耿宝等承旨，皆以为太子当废。历与太常桓焉、廷尉张皓议曰：经说，年未满15，过恶不在其身。且男、吉之谋，皇太子容有不知，宜选忠良保傅，辅以礼义。废置事重，此诚圣恩所宜宿留。帝不从，二，是日遂废太子为济阴王。时监太子家小黄门籍建、中傅高梵等，三，皆以无罪徙朔方。历乃要结光禄勋祋讽，四，宗正刘玮，将作大匠薛皓，侍中闾丘弘、陈光、赵代、施延，太中大夫朱伥，五，第五颉，六，中散大夫曹成，谏议大夫李尤，符节令张敬，七，持书侍御史龚调，八，羽林右监孔显，九，城门司马徐崇，韂尉守丞乐闱，10，长乐、未央厩令郑安世等10余人，11，俱诣鸿都门证太子无过。龚调据法律明之，以为男、吉犯罪，皇太子不当坐。帝与左右患之，乃使中常侍奉诏胁髃臣曰：父子一体，天性自然。以义割恩，为天下也。历、讽等不识大典，而与髃小共为讙哗，外见忠直而内希后福，饰邪违义，岂事君之礼？朝廷广开言事之路，故且一切假贷。若怀迷不反，当显明刑书。谏者莫不失色。薛皓先顿首曰：固宜如明诏。历怫然，12，廷诘皓曰：属通谏何言，而今复背之？13，大臣乘朝车，处国事，固得辗转若此乎？14，乃各稍自引起，历独守阙，连日，PG 485，不肯去。帝大怒，乃免历兄弟官，削国租，黜公主不得会见。历遂杜门不与亲戚通，时人为之震栗。注一：宝女弟为清河王庆姬，即安帝嫡母也，故宝于帝为元舅焉。注两：宿留犹停留也。宿留音秀溜。注三：梵音扶泛反。注四：祋音丁外反。注五：伥音丑羊反。注六：颉音下结反。注七：续汉书志曰符节令秩600石。注八：续汉志曰持书侍御史秩600石也。注九：汉官仪羽林左右监，属光禄也。注10：守丞，兼守之丞也。注11：续汉志曰未央令一人，长乐令一人，主乘舆马也。注12：字林曰：怫，郁也。怫音扶勿反。注13，属，近也。通犹共也。近言共谏，何乃相背也？注14，《周礼》曰：“卿乘夏缦，大夫乘墨车。”辗转，不定也。《诗》曰：“辗转反侧。”及帝崩，阎太后起历为将作大匠。顺帝即位，朝廷咸称社稷臣，于是迁为卫尉。祋讽、刘玮、闾丘弘等先卒，皆拜其子为郎；朱伥、一，施延、陈光、赵代等并为公卿，任职；征王男、邴吉家属还京师，厚加赏赐；籍建、高梵等悉蒙显擢。永建元年，拜历车骑将军，弟祉为步兵校尉，超为黄门侍郎。3年，母长公主薨，历称病。PG 486。归第，服阕，复为大鸿胪。阳嘉2年，卒官。注一，伥音丑良反。子定嗣。定尚安帝妹平氏长公主，顺帝时，为虎贲中郎将。定卒，子虎嗣，桓帝时，为屯骑校尉。弟艳，字季德，少好学下士，开馆养徒，少历显位，灵帝时，再迁司空。赞曰：李、邓豪赡，舍家从谶。一。少公虽孚，宗卿未验。二。王常知命，功惟帝念。三。款款君叔，斯言无玷。四。方献三捷，永坠一剑。五。注一，邓晨代以吏2000石为豪，李通家富为赡也。注二，孚，信也。言蔡少公论谶，其事虽信，而李守被诛，是未验也。注三，王常，更始中为知命侯，后归朝，上录其功，封为列 侯， 故曰帝念。注四，玷，缺也。注五，《小雅·采薇》诗曰：“岂敢定居，一月三捷。”PG 487。《后汉书》卷16，邓寇列传第6。邓禹，子训，孙骘。寇恂，曾孙荣。邓禹字仲华，南阳新野人也。年13，能诵诗，受业长安。时光武亦游学京师，禹年虽幼，而见光武知非常人，遂相亲附。数年归家。及汉兵起，更始立，豪杰多荐举禹，禹不肯从。及闻光武安集河北，即杖策北渡，追及于邺。光武见之甚欢，谓曰：“我得专封拜，生远来，宁欲仕乎？”禹曰：“不愿也。”光武曰：“即如是，何欲为？”禹曰：“但愿明公威德加于四海，禹得所其尺寸，垂功名于竹帛耳。”光武笑，因留宿闲语。一。禹进说曰：“更始虽都关西，今山东未安，赤眉、青犊之属，动以万数，三辅假号，往往偶聚。更始既未有所挫，而不自听断，诸将皆庸人屈起，二，志在财币，争用威力，朝夕自快而已，非有忠良明智，深虑远图，欲尊主安民者也。四方分崩离析，三，形埶可见。明公虽建藩辅之功，犹恐无所成立。于今之计， 莫如延揽英雄， 务悦民心，立高祖之业，救万民之命。以公而虑天下，不足定也。”光武大悦，因令左右号禹曰邓将军。常宿止于中，与定计议。PG 488。注一，闲，私也。注二，屈音求勿反。注三，《论语》曰：“邦分崩离析。”及王郎起兵，光武自蓟至信都，使禹发奔命，得数千人，令自将之，别攻拔乐阳。一。从至广阿，二，光武舍城楼上，披舆地图，指示禹曰：“天下郡国如是，今始乃得其一。子前言以吾虑天下不足定，何也？”禹曰：“方今海内殽乱，人思明君，犹赤子之慕慈母。古之兴者，在德薄厚，不以大小。”三。光武悦。时任使诸将，多访于禹，禹每有所举者，皆当其才，光武以为知人。使别将骑，与盖延等击铜马于清阳。延等先至，战不利，还保城，为贼所围。禹遂进与战，破之，生获其大将。从光武追贼至满蒲阳，连大克获，北州略定。注一，乐阳，县名，属常山郡。注二，《东观记》曰：“上率禹等击王郎横野将军刘奉，大破之。上过禹营，禹进炙鱼，上餐啖，劳勉吏士，威严甚厉。悉皆窃言刘公真天人也。”注三，《史记》苏秦说赵王曰：“尧无三夫之分，舜无咫尺之地，禹无百人之聚，汤武之士不过3000，立为天子，诚得其道也。”及赤眉西入关，更始使定国上公王匡、襄邑王成丹、抗威将军刘均及诸将，分据河东、弘农以拒之。赤眉悉大集，王匡等莫能当。光武筹赤眉必破长安，欲乘衅并关中，而方自事山东，未知所寄，以禹沈深有大度，故授以西讨之略。乃拜为前将军持节，中分麾下精兵2万人，遣西入关，令自选偏裨以下，PG 489，可与俱者。于是以韩歆为军师，李文、李春、程虑为祭酒，（一）冯愔为积弩将军，樊崇为骁骑将军，宗歆为车骑将军，邓寻为建威将军，耿䜣为赤眉将军，左于为军师将军，引而西。注一：虑字或为宪字。建武元年正月，禹自箕关将入河东，（一）河东都尉守关不开，禹攻10日，破之，获辎重1000余乘。进围安邑，数月未能下。更始大将军樊参将数万人，度大阳欲攻禹，（二）禹遣诸将逆击于解南，大破之，斩参首。（三）于是王匡、成丹、刘均等合军10余万，复共击禹，禹军不利，樊崇战死。会日暮，战罢，军师韩歆及诸将见兵埶已摧，皆劝禹夜去，禹不听。 明日癸亥， 匡等以六甲穷日不出，禹因得更理兵勒觽。明旦，匡悉军出攻禹，禹令军中无得妄动。既至营下，因传发诸将鼓而并进，大破之。匡 等皆弃军亡走， 禹率轻骑急追，获刘均及河东太守杨宝、持节中郎将弭强，皆斩之，收得节六，印绶500，兵器不可胜数，遂定河东。承制拜李文为河东太守，悉更置属县令长以镇抚之。是月，光武即位于鄗，使使者持节拜禹为大司徒。策曰：制诏前将军禹：深执忠孝，与朕谋谟帷幄，决胜千里。（四）孔子曰：自吾有回，门人日亲。（五）斩将破军，平定山西，功暛尤著。百姓不亲，五品不训，汝作司徒，敬敷五教，五教在宽。（六）今遣奉车都尉授印绶，封为酂侯，食邑万户。敬之哉！（七）禹时年24。注一：箕关在今王屋县东。注二：大阳，县，属河东郡。前书音义曰：大河之阳。春秋：秦伯伐晋，自茅津济。杜预云：河东大阳县也。PG 490。注三：解，县，属河东郡，故城在今蒲州桑泉县东南也。注四：高祖曰：运策帷幄之中，决胜千里之外，吾不如子房。注五：史记曰：颜回年29，发白，早死，孔子哭之恸，曰：自吾有回，门人益亲也。注六：五品，五常也：父义、母慈、兄友、弟恭、子孝。言五常之教务在宽也。注七：酂，县，今属南阳郡，故城在今襄州谷城县东北。遂渡汾阴河，入夏阳。更始中郎将左辅都尉公乘歙，（一）引其觽10万，与左冯翊兵共拒禹于衙，（二）禹复破走之，而赤眉遂入长安。是时三辅连覆败，赤眉所过残贼，百姓不知所归。闻禹乘胜独克而师行有纪，（三）皆望风相携负以迎军，降者日以千数，觽号百万。禹所止辄停车住节，（四）以劳来之，父老童稚，垂发戴白，（五）满其车下，莫不感悦，于是名震关西。帝嘉之，数赐书曪美。注一：左辅即左冯翊也。三辅皆有都尉。注二：衙，县名，属左冯翊，解见安纪。注三：纪，纲纪也。言有条贯而不残暴。注四：住或作柱。注五：垂发，童幼也。戴白，父老也。诸将豪杰皆劝禹径攻长安。禹曰：不然。今吾觽虽多， 能战者少， 前无可仰之积，（一）后无转馈之资。赤眉新拔长安， 财富充实，锋锐未可当也。夫盗贼髃居，无终日之计，财谷虽多，变故万端，宁能坚守者也？上郡、北地、安定三郡，土广PG 491。 人 稀，饶谷多畜，吾且休兵北道，就彻养士，以观其弊，乃可图也。于是引军北至栒邑。二禹所到，击破赤眉别将诸营保，郡邑皆开门归附。西河太守宗育遣子奉檄降，禹遣诣京师。 三 注一仰犹恃也，音鱼向反。注二栒邑，县，属右扶风，故城在今豳州三水县东北。 栒 音荀。注三京师谓洛阳也。公羊传曰：天子所居曰京师。帝以关中未定，而禹久不进兵，下敕曰：司徒，尧也；亡贼，桀也。长安吏人，遑遑无所依归。宜以时进讨，镇慰西京，系百姓之心。禹犹执前意，乃分遣将军别攻上郡诸县，更征兵引谷，归至大要。一遣冯愔、宗歆守栒邑。二人争权相攻，愔遂杀歆，因反击禹，禹遣使以闻帝。帝问使人：愔所亲爱为谁？对曰：护军黄防。帝度愔、防不能久和，执必相忤，因报禹曰：缚冯愔者，必黄防也。 乃遣尚书宗 广持节降之。 后月余， 防果执愔，将其觽归罪。更始诸将王匡、胡殷、成丹等皆诣广降，与共东归。至安邑，道欲亡，广悉斩之。愔至洛阳，赦不诛。注一大要，县名，属北地郡。2年春，遣使者更封禹为梁侯，食四县。时赤眉西走扶风，禹乃南至长安，军昆明池，大飨士卒。率诸将斋戒，择吉日，修礼谒祠高庙，收11帝神主，遣使奉诣洛阳，因循行园陵，为置吏士奉守焉。PG 492。禹引兵与延岑战于蓝田，不克，复就谷云阳。汉中王刘嘉诣禹降。嘉相李宝倨慢无礼，禹斩之。宝弟收宝部曲击禹，杀将军耿䜣。自冯愔反后，禹威稍损，又乏食，归附者离散。而赤眉复还入长安，禹与战，败走，至高陵，军士饥饿者，皆食枣菜。帝乃征禹还，敕曰：赤眉无谷，自当来东，吾折捶笞之，非诸将忧也。无得复妄进兵。禹臱于受任而功不遂，数以饥卒徼战，辄不利。3年春，与车骑将军邓弘击赤眉，遂为所败，觽皆死散。事在冯异传。独与24骑还诣宜阳，谢上大司徒、梁侯印绶。有诏归侯印绶。数月，拜右将军。延岑自败于东阳，遂与秦丰合。4年春，复寇顺阳闲。遣禹护复汉将军邓晔、辅汉将军于匡，击破岑于邓，追至武当，复破之。岑奔汉中，余党悉降。13年，天下平定，诸功臣皆增户邑，定封禹为高密侯，食高密、昌安、夷安、淳于四县。一帝以禹功高，封弟宽为明亲侯。其后左右将军官罢，二以特进奉朝请。禹内文明，笃行淳备，事母至孝。天下既定，常欲远名埶。有子13人，各使守一艺。修整闺门，教养子孙，皆可以为后世法。资用国邑，不修产利。帝益重之。中元元年，复行司徒事。从东巡狩，封岱宗。注一高密，国名，今密州县也。昌安、夷安并属高密国。昌安故城在今密州安丘县外城也。夷安故城在今密州高密县外城也。淳于，县名，属北海郡，故城在今密州安丘县东北也。注二续汉志曰：前后左右将军皆主征伐，事讫皆罢也。显宗即位，以禹先帝元功，拜为太傅，进见东向，甚见尊，PG 493，宠。一。居岁余，寝疾。帝数自临问，以子男二人为郎。永平元年，年57薨，谥曰元侯。注一：臣当北面，尊如宾，故令东向。帝分禹封为三国：长子震为高密侯，袭为昌安侯，珍为夷安侯。禹少子鸿，好筹策。永平中，以为小侯。引入与议边事，帝以为能，拜将兵长史，率五营士屯雁门。肃宗时，为度辽将军。永元中，与大将军窦宪俱出击匈奴，有功，征行车骑将军。出塞追叛胡逢侯，坐逗留，下狱死。高密侯震卒，子乾嗣。乾尚显宗女沁水公主。永元14年，阴皇后巫蛊事发，乾从兄奉以后舅被诛，乾从坐，国除。元兴元年，和帝复封乾本国，拜侍中。乾卒，子成嗣。成卒，子曪嗣。曪尚安帝妹舞阴长公主， 桓帝 时为少府。曪卒，长子某嗣。少子昌袭母爵为舞阴侯，拜 黄门侍郎。 昌安侯袭嗣子藩，亦尚显宗女平系长公主，一，和帝时为侍中。注一：平系，县名，属河内郡，故城在今怀州武德县西。夷安侯珍子康，少有操行。兄良袭封，无后。永初6年，绍封康为夷安侯。时诸绍封者皆食故国半租，康以皇太后戚属，独三分食二，以侍祠侯，一，为越骑校尉。康以太后久临朝政，宗 门盛满， 数上书长乐宫谏争，宜崇公室，自损私权，言甚切至。太后不从。康心怀畏惧，永宁元年，遂谢病不朝。太后使内侍，PG 494。二。邓公赢粮徒步，触纷乱而赴光武，三，可谓识所从会矣。于是中分麾下之军，以临山西之隙，至使关河响动，怀赴如归。功虽不遂，而道亦弘矣。及其威损栒邑，兵散宜阳，褫龙章于终朝，就侯服以卒岁，四，荣悴交而下无二色，进退用而上无猜情，使君臣之美，后世莫窥其闲，不亦君子之致为乎？注一：家语孔子曰：君择臣而任之，臣亦择君而事之。注二：几者，事之微也。易讼卦曰：君子以作事谋始也。注三：方言曰：赢，檐。注四：褫音直纸反，又敕纸反。龙章，衮龙之服也。谓禹为赤眉所败，上司徒印绶也。易讼卦曰：或锡之鞶带，终朝三褫之。训字平叔，禹第六子也。少有大志，不好文学，禹常非之。显宗即位，初以为郎中。训乐施下士，士大夫多归之。一。注一：东观记曰：训谦恕下士，无贵贱见之如旧，朋友子往来门内，视之如子，有过加鞭扑之教。太医皮巡从猎上林还，暮宿殿门下，寒疝病发。时训直事，闻巡声，起往问之。巡曰：冀得火以熨背。训身至太官门为求火，不得，乃以口嘘其背，复呼同庐郎共更嘘，至朝遂愈也。永平中，理虖沱、石臼河，从都虑至羊肠仓，一，欲令通漕。二。太原吏人苦役，连年无成，转运所经389隘，三，前后没溺死者不可胜算。建初3年，拜训谒者，使监领其事。训考量隐括，四，知大功难立，具以上言。肃宗从之，遂罢其役，更用驴辇，岁省费亿万计，全活徒士数千人。PG 495。注一：郦元水经注云：汾阳故城，积粟所在，谓之羊肠仓，在晋阳西北，石萦委，若羊肠焉，故以为名。今岚州界羊肠阪是也。石臼河解见明章纪。注二：水运曰漕。注三：隘音乙卖反。注四：隐审量括之也。 孙卿子曰： 拘木必待隐括蒸揉，然后直也。拘音匡，谓曲者也。会上谷太守任兴欲诛赤沙乌桓，乌桓怨恨谋反，诏训将黎阳营兵屯狐奴，以防其变。一。训抚接边民，为幽部所归。6年，迁护乌桓校尉，黎阳故人多携将老幼，乐随训徙边。 二。 鲜卑闻其威恩，皆不敢南近塞下。三。8年，舞阴公主子梁扈有罪，训坐私与扈通书，征免归闾里。四。注一：汉官仪曰：中兴以幽、冀、并州兵克定天下，故于黎阳立营，以谒者监之。狐奴，县，属渔阳郡也。注二：东观记曰：训故吏最贫羸者举国，念训常所服药北州少乏，又知训好青泥封书，从黎阳步推鹿车于洛阳市药，还过赵国易阳，并载青泥一穙墣，至上谷遗训。其得人心如 是。注三：东观记曰：吏士常大病疟，转易至数十人，训身为煮汤药，咸得平愈。其无妻者，为适配偶。注四：东观记曰：燕人思慕，为之作歌也。元和3年，卢水胡反畔，以训为谒者，乘传到武威，拜张掖太守。章和2年，护羌校尉张纡诱诛烧当种羌迷吾等，由是诸羌PG 496。大怒，谋欲报怨，朝廷忧之。公卿举训代纡为校尉。诸羌激忿，遂相与解仇结婚，交质盟诅，一。觽4万余人，期冰合度河攻训。先是小月氏胡分居塞内，胜兵者二三千骑，皆勇健富强，每与羌战，常以少制多。 虽首 施两端，二。汉亦时收其用。时迷吾子迷唐，别与武威种羌合兵万骑，来至塞下，未敢攻训，先欲胁月氏胡。训拥卫稽故，令不得战。三。议者咸以羌胡相攻，县官之利，以夷伐夷，不宜禁护。训曰：不然。今张纡失信，觽羌大动，经常屯兵，不下2万，转运之费，空竭府帑，四。凉州吏人，命县丝发。原诸胡所以难得意者，皆恩信不厚耳。今因其迫急，以德怀之，庶能有用。遂令开城及所居园门，悉驱髃胡妻子内之，严兵守卫。羌掠无所得，五。又不敢逼诸胡，因即解去。由是湟中诸胡，六。皆言汉家常欲斗我曹，今邓使君待我以恩信，开门内我妻子， 乃得 父母。咸欢喜叩头曰：唯使君所命。训遂抚养其中少年勇者数百人，以为义从。注一：郑玄注周礼云：大事曰盟，小事曰诅。注两：首施犹首鼠也。注三：稽故谓稽留事故也。 东观记稽故字作诸故也。 注四：说文曰：帑，金帛所藏。音它莽反。注五：掠，劫夺也。注六：湟中，月氏胡所居，今鄯州湟水县也。羌胡俗耻病死，每病临困，辄以刃自刺。训闻有困疾者，辄拘持缚束，不与兵刃，使医药疗之，愈者非一，小大莫不感悦。于是赏赂诸羌种，使相招诱。迷唐伯父号吾乃将其母及种，PG 497。 人 800户，自塞外来降。训因发湟中秦、胡、羌兵4000人，出塞掩击迷唐于写谷，一。斩首虏600余人，得马牛羊万余头。迷唐乃去大、小榆，居颇岩谷，觽悉破散。其春，复欲归故地就田业，训乃发湟中6000人，令长史任尚将之，缝革为船，置于箄上以渡河，[3]掩击迷唐庐落大豪，多所斩获。复追逐奔北，会尚等夜为羌所攻，于是义从羌胡并力破之，斩首前后1800余级，获生口2000人，马牛羊3万余头，一种殆尽。[4]迷唐遂收其余部，远徙庐落，西行1000余里，诸附落小种皆背畔之。烧当豪帅东号稽颡归死，[5]余皆款塞纳质。于是绥接归附，威信大行。遂罢屯兵，各令归郡。唯置弛刑徒2000余人，分以屯田，为贫人耕种，修理城郭坞壁而已。注1：东观记曰“写”作“雁”。注2：两谷名也，见西羌传。注3：箄，木筏也，音步佳反。注4：一种谓迷唐也。注5：东号，羌名。永元2年，大将军窦宪将兵镇武威，宪以训晓羌胡方略，上求俱行。训初厚于马氏，不为诸窦所亲，及宪诛，故不离其祸。[1]注1：离，遭也。训虽宽中容觿，而于闺门甚严，兄弟莫不敬惮，诸子进见，未尝赐席接以温色。4年冬，病卒官，时年53。吏人羌胡爱惜，旦夕临者，PG498，日数千人。戎俗父母死，耻悲泣，皆骑马歌呼。至闻训卒，莫不吼号，或以刀自割，又刺杀其犬马牛羊，日“邓使君已死，我曹亦俱死耳”。前乌桓吏士皆奔走道路，[1]至空城郭。吏执不听，以状白校尉徐傿。傿叹息曰：“此义也。”[2]乃释之。遂家家为训立祠，每有疾病，辄此请祷求福。注1：训前任乌桓校尉时吏士也。注2：傿音于建反。元兴元年，和帝以训皇后之父，使谒者持节至训墓，赐策追封，谥曰平寿敬侯。[1]中宫自临，百官大会。注1：平寿，县，属北海郡，故城在今青州北海县。训五子：骘、京、悝、弘、阊。[1]注1：悝音口回反。骘字昭伯，[1]少辟大将军窦宪府。及女弟为贵人，骘兄弟皆除郎中。及贵人立，是为和熹皇后。骘三迁虎贲中郎将，京、悝、弘、阊皆黄门侍郎。京卒于官。延平元年，拜骘车骑将军、仪同三司。仪同三司始自骘也。悝虎贲中郎将，弘、阊皆侍中。注1：东观记“骘”作“陟”。PG499。殇帝崩，太后与骘等定策立安帝，悝迁城门校尉，弘虎贲中郎将。自和帝崩后，骘兄弟常居禁中。骘谦逊不欲久在内，连求还第，岁余，太后乃许之。永初元年，封骘上蔡侯，悝叶侯，弘西平侯，[1]阊西华侯，[2]食邑各万户。骘以定策功，增邑3000户。骘等辞让不获，遂逃避使者，闲关诣阙，[3]上疏自陈曰：“臣兄弟污秽，无分可采，[4]过以外戚，遭值明时，[5]托日月之末光，被云雨之渥泽，[6]并统列位，光昭当世。不能宣赞风美，补助清化，诚臱诚惧，无以处心。陛下躬天然之姿，体仁圣之德，遭国不造，仍离大忧， [7] 开日月之明，运 独断之虑，援立皇统，奉承大宗。圣策定于神心，休烈垂于不朽，本非臣等所能万一，而猥推嘉美，并享大封，[8]伏闻诏书，惊惶臱怖。追观前世倾覆之诫，[9]退自惟念，不寒而栗。[10]臣等虽无 逮及 远见之虑，犹有庶几戒惧之情。常母子兄弟，内相敕厉，冀以端箻畏慎，一心奉戴，上全天恩，下完性命。刻骨定分，有死无二。终不敢横受爵土，以增罪累。惶窘征营，昧死陈乞。”太后不听。骘频上疏，至于五六，乃许之。注1：西平，县，属汝南郡，故城在今豫州郾城县南。注2：西华，县，属汝南郡也。注3：闲关犹崎岖也。注4：言无分寸可收采也。注5：过，误也。注6：易曰：“夫圣人者，与天地合其德，日月齐其明。”又云：“云行雨施，天下平也。”注7：造，成也。仍，频也。大忧，和帝、殇帝崩。PG500。注8：猥，曲也。注九：前代外戚上官安、霍禹之属，皆被诛戮也。注10：惟，思也。不寒而栗，言恐惧也。前书曰：义纵为定襄太守，郡中不寒而栗也。其夏，凉部畔羌摇荡西州，朝廷忧之。于是诏骘将左右羽林、北军五校士及诸部兵击之，车驾幸平乐观饯送。骘西屯汉阳，使征西校尉任尚、从事中郎司马钧与羌战，大败。时以转输疲弊，百姓苦役。冬，征骘班师。一，朝廷以太后故，遣五官中郎将迎 拜骘为大将军。 军到河南，使大鸿胪亲迎，中常侍赍牛酒郊劳，王、主以下候望于道。既至，大会髃臣，赐束帛乘 马。 二，宠灵显赫，光震都鄙。注一：班，还也。注二：驷马曰乘。时遭元二之灾，一，人士荒饥，死者相望，盗贼髃起，四夷侵畔。骘等崇节俭，罢力役，推进天下贤士何熙、祋讽、二，羊浸、李郃、陶敦等列于朝廷，辟杨震、朱宠、陈禅置之幕府，故天下复安。注一：臣贤案：元二即元元也，古书字当再读者，即于上字之下为小二字，言此字当两度言之。 后人 不晓，遂读为元二，或同之阳九，或附之百六，良由不悟，致斯乖舛。今岐州石鼓铭，凡重言者皆为二字，明验也。注二：祋，姓也，音丁外反，又音丁活反。PG501。4年，母新野君寝病，骘兄弟并上书求还侍养。太后以阊最少，孝行尤著，特听之，赐安车驷马。及新野君薨，骘等复乞身行服，章连上，太后许之。骘等既还里第，并居頉次。阊至孝骨立，有闻当时。及服阕，诏喻骘还辅朝政，更授前封。骘等叩头固让，乃止。于是并奉朝请，位次在三公下，特进、 侯 上。一，其有大议，乃诣朝堂，与公卿参谋。注一：在特进及列侯之上。元初2年，弘卒。太后服齐衰，帝丝麻，并宿幸其第。 弘 少治欧阳尚书，授帝禁中，一，诸儒多归附之。初疾病，遗言悉以常服，不得用锦衣玉匣。有司奏赠弘骠骑将军，位特进，封西平侯。太后追思弘意，不加赠位衣服，但赐钱1000万，布万匹，骘等复辞不受。诏大鸿胪持节，即弘殡封子广德为西平侯。将葬，有司复奏发五营轻车骑士，礼仪如霍光故事，二，太后皆不听，但白盖双骑，门生挽送。三，后以帝师之重，分西平之都乡封广德弟甫德为都乡侯。4年，又封京子黄门侍郎珍为阳安侯，邑3500户。注一：欧阳生字和伯，千乘人，事伏生，武帝时人。注二：霍光薨，宣帝遣太中大夫、侍御史持节护丧事，中2000石修莫府頉，上赐玉衣、梓宫、便房、黄肠题凑、辒辌车、黄屋左纛，轻车材官五校士以送葬也。注三：白盖车也。5年，悝、阊相继并卒，皆遗言薄葬，不受爵赠，太后并，PG502，从之。 乃封悝子广宗为叶侯， 阊子忠为西华侯。自祖父禹教训子孙，皆遵法度，深戒窦氏，一，检敕宗族，阖门静居。二，骘子侍中凤，尝与尚书郎张龛书，属郎中马融宜在台阁。又中郎将任尚尝遗凤马，后尚坐断盗军彻，槛车征诣廷尉，三，凤惧事泄，先自首于骘。骘畏太后，遂髡妻及凤以谢。天下称之。注一：章帝窦皇后，窦勋女，祖穆及叔父俱尚主。穆交通轻薄，属托郡县，干乱政化，后并坐怨望谋不轨被诛，故邓氏深引为诫也。注二：阖，闭也。注三：槛车谓以板四周为槛，无所见。建光元年，太后崩，未及大敛，帝复申前命，封骘为上蔡 侯， 位特进。帝少号聪敏，及长多不德，而乳母王圣见太后久不归政，虑有废置，常与中黄门李闰候伺左右。及太后崩，宫人先有受罚者，怀怨恚，因诬告悝、弘、阊先从尚书邓访取废帝故事，谋立平原王得。一。帝闻，追怒，令有司奏悝等大逆无道，遂废西平侯广德、叶侯广宗、西华侯忠、阳安侯珍、都乡侯甫德皆为庶人。骘以不与谋，但免特进，遣就国。宗族皆免官归故郡，没入骘等赀财田宅，徙邓访及家属于远郡。郡县逼迫，广宗及忠皆自杀。又徙封骘为罗侯，二。骘与子凤并不食而死。骘从弟河南尹豹、度辽将军舞阳侯遵、将作大匠畅皆自杀，唯广德兄弟以母阎后戚属得留京师。注一：和帝长子平原王胜无嗣，邓太后立乐安王宠子得为平原王。PG503。注二：罗，县，属长沙国郡。大司农朱宠痛骘无罪遇祸，乃肉袒舆榇，一。上疏追讼骘曰：伏惟和熹皇后圣善之德，为汉文母。二。兄弟忠孝，同心忧国，宗庙有主，王室是赖。 三。功成身退， 让国逊位，历世外戚，无与为比。 当享积善履谦之佑， 四。而横为宫人单辞所陷。利口倾险，反乱国家，罪无申证，五。狱不讯鞠，六。遂令骘等罹此酷滥。一门七人，并不以命，七。尸骸流离，怨魂不反，逆天感人，率土丧气。宜收还頉次，宠树遗孤，奉承血祀，以谢亡灵。八。宠知其言切，自致廷尉，诏免官归田里。觽庶多为骘称枉，帝意颇悟，乃谴让州郡，九。还葬洛阳北芒旧茔，公卿皆会丧，莫不悲伤之。诏遣使者祠以中牢，诸从昆弟皆归京师。及顺帝即位，追感太后恩训，愍骘无辜，乃诏宗正复故大将军邓骘宗亲内外，朝见皆如故事。除骘兄弟子及门从12人悉为郎中，擢朱宠为太尉，录尚书事。注一：榇，亲身棺也。注二：《诗·凯风》曰：“母氏圣善。”文母，文王之母大任也。言太后有圣智之善，比于文母也。注三：殇帝崩，太后与骘定立安帝，故曰是赖。注四：《易》曰：“积善之家，必有余庆。”又曰：“鬼神害盈而福谦。”注五：申，明白也。注六：讯，问也。鞠，穷也。注七：七人谓骘从弟豹、遵、畅，骘子凤，凤从弟广宗、忠也。注八：血祀谓祭庙杀牲取血以告神也。PG504。注九：以逼迫广宗等故也。宠字仲威，京兆人，初辟骘府，稍迁颍川太守，治理有声。及拜太尉，封安乡侯，甚加优礼。广德早卒。甫德更召征为开封令。学传父业。丧母，遂不仕。阊妻耿氏有节操，痛邓氏诛废，子忠早卒，乃养河南尹豹子嗣为阊后。耿氏教之书学，遂以通博称。永寿中，与伏无忌、延笃著书东观，官至屯骑校尉。禹曾孙香子之女为桓帝后，帝又绍封度辽将军遵子万世为南乡侯，拜河南尹。及后废，万世下狱死，其余宗亲皆复归故郡。邓氏自中兴后，累世宠贵，凡侯者29人，公二人，大将军以下13人，中二千石14人，列校22人，州牧、郡守48人，其余侍中、将、大夫、郎、谒者不可胜数，东京莫与为比。论曰：汉世外戚，自东、西京十有余族，一。非徒豪横盈极，自取灾故，必于贻衅后主，以至颠败者，其数有可言焉。二。何则？恩非己结，而权已先之；三。情疏礼重，而枉性图之；四。来宠方授，地既害之；五。隙开埶谢，谗亦胜之。六。悲哉！骘、悝兄弟，委远时柄，忠劳王室，而终莫之免，斯乐生所以泣而辞燕也。（七）注一：高帝吕后、昭帝上官后、宣帝霍后、成帝赵后、平帝王后、章帝窦后、和帝邓后、安帝阎后、桓帝窦后、顺帝梁后、灵帝何后等家，或以贵盛骄奢，或以摄位权重，皆以盈极被诛PG505 也。注二：后主谓嗣君也。言外戚握权者，当先帝时或容免祸，必贻罪衅于嗣君，以至倾覆。数犹理也。其致败之理可得言焉。注三：言外戚之家，承隆宠于先帝，不结恩于后主，故权势先在其身也。注四：图，谋也。其人既居权要，礼数不可不重，故后主枉其本性与之图谋政事，非心所好也。注五：后来宠者，方欲授之要职，而先代权臣见居其地，必须除旧方得授新，是地既害之也。注六：君臣有隙，上下离心，则权宠之人形势渐谢，于是谗人构会，寻亦胜也。注七：乐毅忠于燕昭王，其子惠王立而疑乐毅，乐毅惧而奔赵。赵王谓乐毅曰：“燕力竭于齐，其主信谗，国人不附，其可图乎？”毅伏而垂涕曰：“臣事昭王，犹事大王也。臣若获戾于它国，没身不忍谋赵徒隶，况其后嗣乎！”事见古史考。寇恂字子翼，上谷昌平人也，世为著姓。恂初为郡功曹，太守耿况甚重之。王莽败，更始立，使使者徇郡国，曰：“先降者复爵位。”恂从耿况迎使者于界上，况上印绶，使者纳之，一宿无还意。恂勒兵入见使者，就请之。使者不与，曰：“天王使者，功曹欲胁之邪？”恂曰：“非敢胁使君，（一）窃伤计之不详也。今天下初定，国信未宣，使君建节衔命，以临四方，郡国莫不延颈倾耳，望风归命。今始至上谷而先堕大信，（二）沮向化之心，生离畔之隙，将复何以号令它郡乎？且耿府君在上谷，久为吏人所亲，今易之，得贤则造次未安，不贤 PG506 则祇更生乱。为使君计，莫若复之以安百姓。”使者不应，恂叱左右以使者命召况。况至，恂进取印绶带况。使者不得已，乃承制诏之，况受而归。注一：君者，尊之称也。注二：堕，毁也。及王郎起，遣将徇上谷，急况发兵。恂与门下掾闵业共说况曰：“邯郸拔起，难可信向。（一）昔王莽时，所难独有刘伯升耳。今闻大司马刘公，伯升母弟，尊贤下士，士多归之，可攀附也。”况曰：“邯郸方盛，力不能独拒，如何？”恂对曰：“今上谷完实，控弦万骑，举大郡之资，可以详择去就。恂请东约渔阳，齐心合觿，邯郸不足图也。”况然之，乃遣恂到渔阳，结谋彭宠。恂还，至昌平，袭击邯郸使者，杀之，夺其军，遂与况子弇等俱南及光武于广阿。拜恂为偏将军，号承义侯，从破腢贼。数与邓禹谋议，禹奇之，因奉牛酒共交欢。注一：拔，卒也。光武南定河内，而更始大司马朱鲔等盛兵据洛阳。又并州未安，光武难其守，（一）问于邓禹曰：“诸将谁可使守河内者？”禹曰：“昔高祖任萧何于关中，无复西顾之忧，所以得专精山东，终成大业。今河内带河为固，户口殷实，北通上党，南迫洛阳。寇恂文武备足，有牧人御觿之才，非此子莫可使也。”乃拜恂河内太守，行大将军事。光武谓恂曰：“河内完富，吾将因是而起。昔高 PG507 祖留萧何镇关中，吾今委公以河内，坚守转运，给足军粮，率厉士马，防遏它兵，勿令北度而已。”光武于是复北征燕、代。恂移书属县，讲兵肄射，（二）伐淇园之竹，为矢百余万，（三）养马2000匹，收租400万斛，转以给军。注一：非其人不可，故难之。注二：肄，习也。注三：前书音义曰“淇园，卫之苑，多竹筱”也。朱鲔闻光武北而河内孤，使讨难将军苏茂、副将贾强将兵3万余人，度巩河攻温。（一）檄书至，恂即勒军驰出，并移告属县，发兵会于温下。军吏皆谏曰：“今洛阳兵度河，前后不绝，宜待觿军毕集，乃可出也。”恂曰：“温，郡之藩蔽，失温则郡不可守。”遂驰赴之。 旦日合战， 而偏将军冯异遣救及诸县兵适至，士马四集，幡旗蔽野。恂乃令士卒乘城鼓噪，大呼言曰：“刘公兵到！”苏茂军闻之，陈动，恂因奔击，大破之，追至洛阳，遂斩贾强。 茂兵自投河死者数千， 生获万余人。恂与冯异过河而还。自是洛阳震恐，城门昼闭。时光武传闻朱鲔破河内，有顷恂檄至，大喜曰：“吾知寇子翼可任也！”诸将军贺，因上尊号，于是即位。注一：巩、温并今洛州县也。临黄河，故曰巩河也。时军食急乏，恂以辇车骊驾转输，前后不绝，（一）尚书升斗以禀百官。帝数策书劳问恂，同门生茂陵董崇说恂曰：“上新即位，四方未定，而君侯以此时据大郡，内得人心，外破苏茂，威震邻敌，功名发闻，此谗人侧目怨祸之时也。昔萧何守关中，PG508。悟鲍生之言而高祖悦。（二）今君所将，皆宗族昆弟也，无乃当以前人为镜戒。”恂然其言，称疾不视事。帝将攻洛阳，先至河内，恂求从军。帝曰：“河内未可离也。”数固请，不听，乃遣兄子寇张、姊子谷崇将突骑愿为军锋。帝善之，皆以为偏将军。注一：前书音义曰：“骊驾，并驾也。辇车，人挽行也。”注二：汉王与项羽相拒京、索，萧何留守关中，上数使使劳苦何。鲍生谓何曰：“今君王暴衣露盖，数劳苦君者，有疑君心。为君计者，遣君子孙昆弟能胜兵者悉诣军。”何从其计，高祖大悦。建武2年，恂坐系考上书者免。是时颍川人严终、赵敦聚觿万余，与密人贾期连兵为寇。恂免数月，复拜颍川太守，与破奸将军侯进俱击之。数月，斩期首，郡中悉平定。封恂雍奴侯，邑万户。执金吾贾复在汝南，部将杀人于颍川，（一）恂捕得系狱。 时 尚草创，军营犯法，率多相容，恂乃戮之于市。复以为耻，叹。还过颍川，谓左右曰：“吾与寇恂并列将帅，而今为其所陷，大丈夫岂有怀侵怨而不决之者乎？今见恂，必手剑之！”恂知其谋，不欲与相见。谷崇曰：“崇，将也，得带剑侍侧。卒有变，足以相当。”恂曰：“不然。昔蔺相如不畏秦王而屈于廉颇者，为国也。（二）区区之赵，尚有此义，吾安可以忘之乎？” 乃敕属 县盛供具，储酒醪，（三）执金吾军入界，一人皆兼二人之馔。（四）恂乃出迎于 道， 称疾而还。贾复勒兵欲追之，而吏士皆醉，遂过去。恂遣谷崇以状闻，帝乃征恂。恂至引见，时复先在坐，欲起相避。PG509。帝曰：“天下未定，两虎安得私斗？今日朕分之。”（五）于是并坐极欢，遂共车同出，结友而去。注一：部将谓军部之下小将也。注二：史记曰，秦王与赵王饮于渑池，秦王请赵王鼓瑟，秦御史书曰：“某年某月，赵王为秦王鼓瑟。”蔺相如前请秦王击缶，秦王怒，不许。相如曰：“五步之内，相如请得以颈血溅大王矣！”秦王不怿，为击缶。相如顾召御史书曰：“某年某月，秦王为赵王击缶。”秦腢臣曰：“请以赵15城为秦王寿。”相如曰：“请以秦咸阳为赵王寿。”竟酒不能相加。既罢归国，赵拜相如为上卿，位在廉颇之上。颇曰：“我有攻城野战之功，相如徒以口舌为劳，而位居我上，我见必厚辱之。”相如出，望见廉颇，辄引车避之。舍人谏，相如曰：“夫以秦王，相如 能廷叱之， 何畏廉将军哉？吾念强秦不敢加兵于赵者，盖以吾两人也。今两虎斗，必不俱全，吾所以先公家之急而后私仇也。”注三，说文曰：“醪，兼汁滓酒。”注四，馔，具食也。注五，分犹解也。恂归颍川。一。3年，遣使者即拜为汝南太守，二，又使骠骑将军杜茂将兵助恂讨盗贼。盗贼清静，郡中无事。恂素好学， 乃修乡校，教 生徒，聘能为左氏春秋者，亲受学焉。7年，代朱浮为执金吾。明年，从车驾击隗嚣，而颍川盗贼偶起，帝乃引军还，谓恂曰：“颍川迫近京师，当以时定。惟念独卿能平之耳，从九卿复出，以忧国可知也。”恂对曰：“颍川剽轻，闻陛下远逾阻险，有事陇、蜀，故狂狡乘闲相诖误耳。三。如闻乘舆南向，贼必惶怖归死。臣愿执锐前驱。”即日车驾南征，PG 510，恂从至颍川，盗贼悉降，而竟不拜郡。百姓遮道曰：“愿从陛下复借寇君1年。”四。乃留恂长社，镇抚吏人，受纳余降。注一，东观记曰：“郡中政理，盗贼不入。”注二，即，就也。注三，狡，猾也。说文曰：“诖亦误也。”音挂。注四，恂前为颍川太守，故曰复借也。初，隗嚣将安定高峻，拥兵10000人，据高平第一，一，帝使待诏马援招降峻，由是河西道开。中郎将 来歙承制拜峻通路将军， 封关内侯，后属大司马吴汉，共围嚣于冀。及汉军退，峻亡归故营，复助嚣拒陇阺。及嚣死，峻据高平，畏诛坚守。建威大将军耿弇率太中大夫窦士、武威太守梁统等围之，1岁不拔。10年，帝入关，将自征之，恂时从驾，谏曰：“长安道里居中，应接近便，二，安定、陇西必怀震惧，此从容一处可以制四方也。今士马疲倦，方履险阻，非万乘之固，前年颍川，可为至戒。”帝不从。进军及汧，三，峻犹不下，帝议遣使降之，乃谓恂曰：“卿前止吾此举，今为吾行也。若峻不即降，引耿弇等五营击之。”恂奉玺书至第一，峻遣军师皇甫文出谒，辞礼不屈。恂怒，将诛文。诸将谏曰：“高峻精兵10000人，率多强弩，西遮陇道，连年不下。今欲降之而反戮其使，无乃不可乎？”恂不应，遂斩之。遣其副归告峻曰：“军师无礼，已戮之矣。欲降，急降；不欲，固守。”峻惶恐，即日开城门降。诸将皆贺，因曰：“敢问杀其使而降其城，何也？”恂曰：“皇甫文，峻之腹心，其所取计者也。今来，辞意不屈，必无降心。全之则文得其计，杀之，PG 511，则峻亡其胆，是以降耳。”诸将皆曰：“非所及也。”遂传峻还洛阳。注一，高平，县，属安定郡。续汉志曰高平有第一城也。注二，从洛阳至高平，长安为中。注三，汧，县，属扶风，故城在今陇州汧源县南也。恂经明行修，名重朝廷，所得秩奉，厚施朋友故人及从吏士。常曰：“吾因士大夫以致此，其可独享之乎？”时人归其长者，以为有宰相器。12年卒，谥曰威侯。子损嗣。恂同产弟及兄子、姊子以军功封列侯者凡八人，终其身，不传于后。初所与谋闵业者，恂数为帝言其忠，赐爵关内侯，官至辽西太守。13年，复封损庶兄寿为洨侯。一。后徙封损扶柳侯。二。损卒，子厘嗣，徙封商乡侯。厘卒，子袭嗣。注一，洨，县，属沛郡。洨音故交反。注二，扶柳，县，属信都郡，故城在今冀州信都县西也。恂女孙为大将军邓骘夫人，由是寇氏得志于永初闲。一。注一，安帝永初元年，邓太后临朝，故得志也。恂曾孙荣。论曰：传称“喜怒以类者鲜矣”。一。夫喜而不比，怒而思 难者， 其唯君子乎！子曰：“伯夷、叔齐，不念旧恶，怨是用希。”于寇公而，PG 512，见之矣。二。注一，左传曰，晋范武子会将老，召其子文子曰：“吾闻之，喜怒以类者鲜矣，而易者实多也。注二：《论语》孔子之言。荣少知名，桓帝时为侍中。性矜洁自贵，于人少所与，一，以此见害于权宠。而从兄子尚帝妹益阳长公主，帝又聘其从孙女于后宫，左右益恶之。延熹中，遂陷以罪辟，与宗族免归故郡。吏承望风旨，持之浸急，荣恐不免，奔阙自讼。未至，刺史张敬追劾荣以擅去边，有诏捕之。荣逃窜数年，会赦令，不得除，积穷困，乃自亡命中上书曰：二。注一：与，党与也。注二：自，从也。臣闻天地之于万物也好生，帝王之于万人也慈爱。陛下统天理物，为万国覆，作人父母，先慈爱，后威武，先宽容，后刑辟，自生齿以上，咸蒙德泽。一，而臣兄弟独以无辜为专权之臣所见批扺，二，青蝇之人所共构会。三，以臣婚姻王室，谓臣将抚其背，夺其位，退其身，受其埶。于是遂作飞章以被于臣，欲使坠万仞之坑，践必死之地，令陛下忽慈母之仁，发投杼之怒。四，尚书背绳墨，案空劾，五，不复质确其过，置于严棘之下，六，便奏正臣罪。司隶校尉冯羡佞邪承旨，废于王命，驱逐臣等，不得旋踵。臣奔走还郡，没齿无怨。PG 513。臣诚恐卒为豺狼横见噬食，故冒死欲诣阙，披肝胆，布腹心。注一：《大戴礼》曰：男子8月生齿，女子7月生齿也。注二：《说文》曰：扺，侧击也。批音片兮反。扺音之氏反。注三：青蝇，《诗·小雅》曰：营营青蝇，止于樊，岂弟君子，无信谗言。青蝇能污白使黑，污黑使白，喻佞人变乱善恶。注四：《史记》曰：昔曾参之处费，鲁人又有与曾参同姓名，杀人。人告其母曰：曾参杀人。其母织自若也。又一人告之 曰：曾参杀人。 其母尚织自若也。又一人告之曰：曾参杀人。其母乃投杼下机，逾墙而走。夫以曾参之贤，其母犹生疑于三告。注五：绳墨谓法律也。注六：质，正也。确，实也。《说文》云：确音胡角反，此苦角反。严棘谓狱也。《易·坎》上六曰：系用徽墨，置于丛棘也。刺史张敬好为谄谀，张设机网，复令陛下兴雷电之怒。司隶校尉应奉、河南尹何豹、洛阳令袁腾并驱争先，若赴仇敌，罚及死没，髡剔坟墓，但未掘圹出尸，剖棺露胔耳。一，昔文王葬枯骨，二，公刘敦行苇，世称其仁。 三，今残酷容媚之吏， 无折中处平之心，不顾无辜之害，而兴虚诬之诽，欲使严朝必加滥罚。是以不敢触突天威，而自窜山林，以俟陛下发神圣之听，启独鹰之明，拒谗慝之谤，绝邪巧之言，救可济之人，援没溺之命。不意滞怒不为春夏息，四，淹恚不为顺时怠，遂驰使邮驿，布告远近，严文克剥，痛于霜雪，张罗海内，设罝万里，逐臣者穷人迹，追臣者极车轨，虽楚购伍员，五，汉求季布，无以过PG 514。也。六。注一：胔谓骨之尚有肉者也。《月令》曰：掩骼埋胔。音才赐反，又在侈移反。注二：解见《顺纪》也。注三：《大雅·行苇》之诗曰：敦彼行苇，牛羊勿践履。言公刘之时，仁及草木，敦然道傍之苇，牧牛羊者无使践履折伤之，况于人乎？故荣以自喻焉。注四：春夏长养万物，故不宜怒矣。注五：《史记》曰：楚人伍奢为平王太子建太傅，费无忌谮杀奢。奢子员字子胥，奔吴，楚购之，得伍员者赐粟5万石，爵执珪。注六：季布为项羽将，数窘汉王。项羽灭，高祖购求布千金，敢舍匿，罪三族。臣遇罚以来，三赦再赎，无验之罪，足以蠲除。一，而陛下疾臣愈深，有司咎臣甫力，二，止则见扫灭，行则为亡虏，苟生则为穷人，极死则为冤鬼。天广而无以自覆，地厚而无以自载，蹈陆土而有沉沦之忧，远岩墙而有镇压之患。精诚足以感于陛下，而哲王未肯悟。如臣犯元恶大憝，三，足以陈于原野，备刀锯，四，陛下当班布臣之所坐，以解析论之疑。臣思入国门，坐于胏石之上，使三槐九棘平臣之罪。5而阊阖九重，6陷阱步设，7举趾触罘罝，8 动行絓罗网，无缘 至万乘之前，永无见信之期矣。注1：无验谓无罪状可案验也。注2：甫，始也。力，甚也。注3：憝，恶也。主言元恶之人，大为人之所恶也。PG515。注4：锯，刖刑也。国语曰：刑有五，大者陈诸原野矣。注5：周礼秋官云：左九棘，孤卿大夫位焉；右九棘，公侯伯子男位焉；面三槐，三公位焉。左嘉石，平罢人；右胏石，达穷人。注6：阊阖，天门也。注7：阱，坑阱也。注8：说文曰：罘，兔网也。罝亦兔网也。音浮嗟。国君不可仇匹夫，仇之则一国尽惧。1臣奔走以来，三离寒暑，2阴阳易位，当暖反寒，春常凄风，3夏降霜雹，4又连年大风，折拔树木。风为号令，5春夏布德，6议狱缓死之 时。 7愿陛下思帝尧五教在宽之德，企成汤避远谗夫之诫，8以宁风旱，以弭灾兵。臣闻勇者不逃死，智者不重困，9固不为明朝惜垂尽之命，愿赴湘沅之波，从屈原之悲，10沈江湖之流，吊子胥之哀。11臣功臣苗绪，生长王国，惧独含恨以葬江鱼之腹，无以自别于世，12不胜狐死首丘之情，营魂识路之 怀。 13犯冒王怒，触突帝禁，伏于两观，陈诉毒痛，14然后登金镬，入沸汤，糜烂于炽爨之下，九死而未悔。15注1：左传曰：晋侯之竖头须曰：国君而仇匹夫，惧者甚众也。注2：离，历。注3：凄风，寒风也。左传曰：春无凄风。注4：月令：仲夏行冬令，则雹冻伤谷。注5：前书翼奉曰：凡风者，天之号令，所以谴告人也。注6：月令：春，天子布德行惠，发仓廪，赈穷乏；夏，行封，庆赐，无不欣悦也。PG516。注7：易中孚象曰：君子以议狱缓死也。注8：刘向说苑曰：汤大旱7年，使持鼎祀山川，祝曰：政不节邪？苞苴行邪？谗夫昌邪？宫室营邪？女谒盛邪？使人疾邪？何不雨之极也？注9：重犹惜也。注10：史记曰：屈原事楚怀王，王受谗，流屈原于江南。屈原忧愁悲思，遂投湘沅而死。注11：史记曰：伍子胥为吴行人，被宰所谮，吴王赐属镂之以死。王取其尸，盛以鸱夷，浮之于江中矣。注12：屈原曰：宁赴湘流，葬江鱼之腹也。注13：礼檀弓曰：古人有言，狐死正首丘，仁也。楚辞曰：愿径逝而未得，魂识路之茕茕。老子曰：载营魄，犹营魂也。注14：两观，阙也。孔子摄司寇，诛少正卯于两观之下。注15：楚辞曰：虽九死犹未悔也。悲夫，久生亦复何聊！盖忠臣杀身以解君怒，孝子殒命以 宁亲怨，故大舜不避涂 廪浚井之难，1申生不辞姬氏谗邪之谤。2臣敢忘斯议，不自毙以解明朝之忿哉！乞以身塞重责。愿陛下丐兄弟死命，3使臣一门颇有遗类，以崇陛下宽饶之惠。先死陈情，临章涕泣，泣血连涟如。4注1：廪，仓也。浚，深也。史记曰：舜父瞽叟常欲杀舜，使舜涂廪，从下焚廪，舜乃以两笠自扞而下。后又使穿井，舜为匿空旁出。舜既入深，父乃与象共下土实之，舜从旁空出去。注2：申生，晋献公太子。献公用骊姬之谗而杀申生，事见左氏传也。注3：丐，乞也，音盖。PG517。注4：易曰：乘马班如，泣涕连血涟如。言居不获安，行无所适，穷困闉，无所委仰者。帝省章愈怒，遂诛荣。寇氏由是衰废。赞曰：元侯渊谟，乃作司徒。明启帝略，肇定秦都。勋成智隐，静其如愚。一，子翼守温，萧公是埒。二，系兵转食，以集鸿烈。诛文屈贾，有刚有折。三。注一：《论语》孔子曰“吾与回言终日，不违如愚”也。注二：埒，等也。注三：诛皇甫文，屈于贾复。PG 518。《后汉书》卷17，冯岑贾列传第7。 冯异字公孙， 颍川父城人也。一，好读书，通《左氏春秋》、《孙子兵法》。二。注一：父城，县名，故城在今许州叶县东北。汝州郏城县亦有父城。注二：孙子名武，善用兵，吴王阖庐之将也，作《兵法》13篇。见《史记》。汉兵起，异以郡掾监五县，与父城长苗萌共城守，为王莽拒汉。光武略地颍川，攻父城不下，屯兵巾车乡。一，异闲出行属县，二，为汉兵所执。时异从兄孝及同郡丁綝、吕晏，三，并从光武，因共荐异，得召见。异曰：“异一夫之用，不足为强弱。有老母在城中，愿归据五城，以所功报德。”光武曰：“善。”异归，谓苗萌曰：“今诸将皆壮士屈起，多暴横，独有刘将军所到不虏掠。观其言语举止，非庸人也，可以归身。”苗萌曰：“死生同命，敬从子计。”光武南还宛，更始诸将攻父城者前后10余辈，异坚守不下。及光武为司隶校尉，道经父城，异等即开门奉牛酒迎。光武署异为主簿，苗萌为从事。异因荐邑子铫期，四，PG 519，叔寿、段建、左隆等，五，光武皆以为掾史，从至洛阳。注一：巾车，乡名也，在父城界。注二：闲出犹微行。行音下孟反。注三：《东观记》曰：“綝字幼春，定陵人也。伉健有武略。”綝音丑心反。注四：音姚。注五：《东观记》及《续汉书》，“段”并作“殷”字。更始数欲遣光武徇河北，诸将皆以为不可。是时左丞相曹竟子诩为尚书，一，父子用事，异劝光武厚结纳之。及度河北，诩有力焉。注一：竟字子期，山阳人也，后死于赤眉之难。见《前书》。 诩 音虚羽反。自伯升之败，光武不敢显其悲戚，每独居，辄不御酒肉，枕席有涕泣处。异独叩头宽譬哀情。光武止之曰：“卿勿妄言。”异复因闲进说曰：“天下同苦王氏，思汉久矣。今更始诸将从横暴虐，一，所至虏掠，百姓失望，无所依戴。今公专命方面，施行恩德。夫有桀纣之乱，乃见汤武之功；人久饥渴，易为充饱。二，宜急分遣官属，徇行郡县，理冤结，布惠泽。”光武纳之。至邯郸，遣异与铫期乘传抚循属县，录囚徒，存鳏寡，亡命自诣者除其罪，阴条2000石长吏同心及不附者上之。注一：从音子用反。横音胡孟反。PG 520。注二：犹言凋残之后，易流德泽。及王郎起，光武自蓟东南驰，晨夜草舍，一，至饶阳无蒌亭。两，时天寒烈，悉皆饥疲，异上豆粥。 明旦， 光武谓诸将曰：“昨得公孙豆粥，饥寒俱解。”及至南宫，三，遇大风雨，光武引 车入道傍空舍，异抱薪，邓禹花火，四，光武对陈燎衣。五，异复进麦饭菟肩。因复度滹沱河至信都，六，使异别收河闲兵。还，拜偏将军。从破王郎，封应侯。七。注一：舍，止息也。注二：无蒌，亭名，在今饶阳县东北。蒌音力于反。注三：南宫，县名，属信都国，今冀州县也。注四：花音而悦反。注五：燎，炙也。注六：《光武纪》云，度滹沱河，至下博城西，见白衣老父，曰“信都去此80里耳”，是自北而南。此传先言至南宫，后言渡滹沱河，南宫在滹沱河南百有余里，又似自南而北。纪传两文全相乖背，迹其地理，纪是传非。诸家之书并然，亦未详其故。注七，应，国名，周武王子所封也。杜预注《春秋》曰：“应国在襄城城父县西南。”异为人谦退不伐，行与诸将相逢，辄引车避道。一，进止皆有表识，二，军中号为整齐。每所止舍，诸将并坐论功，异常独屏树下，军中号曰大树将军。及破邯郸，乃更部分诸将，各有配隶。三，军士皆言愿属大树将军，光武以此多之。四，PG 521。别击破铁胫于北平，五，又降匈奴于林闟顿王，六，因从平河北。注一，《东观记》《续汉书》云“异吏士，非交战受敌，常行诸营之后，相逢引车避之，由是无争道变者”也。注二，言其进退有常处也。注三，隶，属也。 袁山松书曰： “先时诸将同营，吏卒多犯法。”注四，多，重也。注五，北平，县名，属中山国，故城在今易州永乐县也。注六，匈奴王号。《山阳公载记》曰“顿”字作“碓”。《前书音义》闟音蹋，顿音碓。时更始遣舞阴王李轶、廪丘王田立、大司马朱鲔、白虎公陈侨，一，将兵号30万，与河南太守武勃共守洛阳。光武将北徇燕、赵，以魏郡、河内独不逢兵，而城邑完，仓廪实，乃拜寇恂为河内太守，异为孟津将军，二，统二郡军河上，与恂合埶，以拒朱鲔等。注一，《东观记》“侨”字作“矫”。注二，孟，地名，古今以为津。异乃遗李轶书曰：“愚闻明镜所以照形，往事所以知今。一，昔微子去殷而入周，项伯畔楚而归汉，二，周勃迎代王而黜少帝，霍光尊孝宣而废昌邑。三，彼皆畏天知命，因存亡之符，见废兴之事，故能成功于一时，垂业于万世也。苟令长安尚可扶助，延期岁月，疏不闲亲，远不逾近，季文岂能居一隅哉？四，PG 522。今长安坏乱，赤眉临郊，王侯构难，大臣乖离，纲纪已绝，五，四方分崩，异姓并起，是故萧王跋涉霜雪，经营河北。方今英俊云集，百姓风靡，虽邠岐慕周，不足以喻。六，季文诚能觉悟成败，亟定大计，论功古人，七，转祸为福，在此时矣。如猛将长驱，严兵围城，虽有悔恨，亦无及已。”初，轶与光武首结 谋约， 加相亲爱，及更始立，反共陷伯升。虽知长安已危，欲降又不自安。 乃报异书 曰：“轶本与萧王首谋造汉，结死生之约，同荣枯之计。今轶守洛阳，将军镇孟津，俱据机轴，八，千载一会，思成断金。九，唯深达萧王，愿进愚策，以佐国 安人。” 轶自通书之后，不复与异争锋，故异因此得北攻天井关，拔上党两城，10，又南下河南成系以东13县，及诸屯聚，皆平之，降者10余万。武勃将万余人攻诸畔者，异引军渡河，与勃战于士乡下，11，大破斩勃，获首5000余级，轶又闭门不救。异见其信效，具以奏闻。光武故宣露轶书，12，令朱鲔知之。鲔怒，遂使人刺杀轶。由是城中乖离，多有降者。鲔乃遣讨难将军苏茂将数万人攻温，鲔自将数万人攻平阴以缀异。13，异遣校尉护军将军将兵，与寇恂合击茂，破之。异因渡河击鲔，鲔走，异追至洛阳，环城一山而归。注一，孔子家语曰：孔子观周明堂四门之墉，有尧、舜、桀、纣之象，谓从者曰：明镜所以察形，古事所以知今。注二，史记曰：微子名启，纣之庶兄。周武王伐纣，微子乃持祭器，肉袒面缚，造于军门。武王乃释其缚，复其位。项伯名缠，项籍之季父，素善张良，高祖因良与伯结婚。项籍谋害汉王，伯以身翊蔽之。籍诛，乃归汉。注三，少帝，孝惠后宫之子，名弘。惠帝崩，周勃以弘非惠帝之子，乃黜之，迎立代王。昭帝崩，无嗣，霍光乃迎立武帝，PG 523，孙昌邑王贺。贺无道，光废之而立宣帝。注四，长安谓更始。季文，李轶字。言轶与更始疏远，独居一隅，理难支久，欲其早图去就。注五，时更始大臣张卬、申屠建、隗嚣等以赤眉入关，谋劫更始归南阳，是大臣乖离也。注六，史记曰：古公亶父修后稷之业，积德行义，国人皆戴之。戎翟攻之，不忍战其人，乃与其私属去邠，止于岐下。邠人举国扶老携弱，尽复归古公于岐山之下。注七，亟，急也。古人即谓微子、项伯等。注八，机，弩牙也。轴，车轴也。皆在物之要，故取喻焉。注九，易曰：二人同心，其义利断金。注10，天井关在太行山下上，解见章纪。注11，续汉书曰：士乡，亭名，属河南郡。注12，东观记曰：上报异曰：轶多诈不信，人不能得其要领，今移其书。注13，平阴，县名，属河南郡。缀谓连缀也。移檄上状，诸将皆入贺，并劝光武即帝位。光武乃召异诣鄗，问四方动静。异曰：三王反叛，更始败亡，一，天下无主，宗庙之忧，在于大王。宜从觿议，上为社稷，下为百姓。光武曰：我昨夜梦乘赤龙上天，觉悟，心中动悸。异因下席再拜贺曰：此天命发于精神。二，心中动悸，大王重慎之性也。异遂与诸将定议上尊号。注一，三王谓张卬为淮阳王，廖湛为穰王，胡殷为随王。更始欲杀卬等，遂勒兵掠东西市，入战于宫中，更始大败。注二，周易乾卦九五曰：飞龙在天，大人造也。庄子曰：PG 524，其梦也神交。故言天命发于精神。建武2年春，定封异阳夏侯。一，引击阳翟贼严终、赵根，破之。诏异归家上仪，使太中大夫赍牛酒，两，令200里内太守、都尉以下及宗族会焉。注一，夏音贾。注二，续汉志曰：太中大夫秩千石，掌顾问论议，属光禄。时赤眉、延岑暴乱三辅，郡县大姓各拥兵觿，大司徒邓禹不能定，乃遣异代禹讨之。车驾送至河南，赐以乘舆7尺具剑。一，敕异曰：三辅遭王莽、更始之乱，重以赤眉、延岑之酷，元元涂炭，无所依诉。今之征伐，非必略地屠城，要在平定安集之耳。诸将非不健斗，然好掳掠。卿本能御吏士，念自修敕，无为郡县所苦。异顿首受命，引而西，所至皆布威信。弘农腢盗称将军者10余辈，皆率觿降异。二。注一，具谓以宝玉装饰之。东观记作玉具剑。注二，东观记曰：黾池霍郎、陕王长、湖浊惠、华阴阳沈等称将军者皆降。异与赤眉遇于华阴，相拒60余日，战数十合，降其将刘始、王宣等，一，5000余人。 3年春， 遣使者即拜异为征西大将军。会邓禹率车骑将军邓弘等引归，与异相遇，禹、弘要异共攻赤 眉。 异曰：异与贼相拒且数十日，虽屡获雄将，余觿尚多，可稍以恩信倾诱，难卒用兵破也。上今使诸将屯黾池要其东，PG 525，而异击其西，一举取之，此万成计也。禹、弘不从。弘遂大战移日，赤眉阳败，弃辎重走。车皆载土，以豆覆其上，兵士饥，争取之。赤眉引还击弘，弘军溃乱。异与禹合兵救之，赤眉小却。异以士卒饥倦，可且休，禹不听，复战，大为所败，死伤者3000余人。禹得脱归宜阳。异弃马步走上回溪阪，二，与麾下数人归营。复坚壁，收其散卒，招集诸营保数万人，与贼约期会战。使壮士变服与赤眉同，伏于道侧。 旦日， 赤眉使万人攻异前部，异裁出兵以救之。 三， 贼见埶弱，遂悉觽攻异，异乃纵兵大战。日昃，贼气衰，伏兵卒起，衣服相乱，赤眉不复识别，觽遂惊溃。追击，大破于崤底，降男女8万人。余觽尚10余万，东走宜阳降。玺书劳异曰：赤眉破平，士吏劳苦，始虽垂翅回溪，终能奋翼黾池，四，可谓失之东隅，收之桑榆。五，方论功赏，以答大勋。注一，东观记宣作重。注两，回溪，今俗所谓回坑，在今洛州永宁县东北。其溪长4里，阔2丈，深2丈5尺也。注三，裁小出兵，所以示弱也。注四，以鸟为喻。注五，淮南子曰：至于衡阳，是谓隅中。又前书谷子云曰：太白出西方60日，法当参天。今已过期，尚在桑榆闲。桑榆谓晚也。时赤眉虽降，觽寇犹盛：延岑据蓝田，王歆据下邽，一，芳丹据新丰，二，蒋震据霸陵，三，张邯据长安，公孙守据长陵，杨周据谷口，四，吕鲔据陈仓，角闳据汧，骆盖延据盩厔，任良据鄠，汝章据槐里，各称将军，拥兵多者万余，少者数千人。PG526。转相攻击。异且战且行，屯军上林苑中。延岑既破赤眉，自称武安王，拜置牧守，欲据关中，引张邯、任良共攻异。异击破之，斩首1000余级，诸营保守附岑者皆来降归异。岑走攻析，五，异遣复汉将军邓晔、辅汉将军于匡要击岑，大破之，降其将苏臣等8000余人。岑遂自武关走南阳。时百姓饥饿，人相食，黄金1斤易豆5升。道路断隔，委输不至，军士悉以果实为粮。诏拜南阳赵匡为右扶风，将兵助异，并送缣谷，军中皆称万岁。异兵食渐盛，乃稍诛击豪杰不从令者，曪赏降附有功劳者，悉遣其渠帅诣京师，散其觽归本业。威行关中。唯吕鲔、张邯、蒋震遣使降蜀，其余悉平。注一，秦武公伐邽戎致之也。陇西有上邽，故此有下也。注二，续汉书芳作茅。注三，霸陵，文帝陵，因以为县名，故秦芒芷阳县。注四，谷口，县名，属左冯翊，故城在今醴泉县东北。注五，析，县名，楚之白羽邑也，即今邓州内乡县。明年，公孙述遣将程焉，将数万人就吕鲔出屯陈仓。异与赵匡迎击，大破之，焉退走汉川。异追战于箕谷，复破之，还击破吕鲔，营保降者甚觽。其后蜀复数遣将闲出，异辄摧挫之。一，怀来百姓，申理枉结，出入3岁，上林成都。二。注一，贾逵注国语曰：折其锋曰挫。注二，成都，言归附之多也。史记曰：1年成邑，3年成都。异自以久在外，不自安，上书思慕阙廷，愿亲帷幄，帝不，PG527， 许。 后人有章言异专制关中，斩长安令，威权至重，百姓归心，号为咸阳王。帝使以章示异。一，异惶惧，上书谢曰：臣本诸生，遭遇受命之会，充备行伍，过蒙恩私，位大将，爵通侯，二，受任方面，以立微功，三，皆自国家谋虑，愚臣无所能及。臣伏自思惟：以诏敕战攻，每辄如意；时以私心断决，未尝不有悔。国家独见之明，久而益远，乃知性与天道，不可得而闻也。四，当兵革始起，扰攘之时，豪杰竞逐，五，迷惑千数。臣以遭遇，托身圣明，在倾危混淆之中，尚不敢过差，而况天下平定，上尊下卑，而臣爵位所蒙，巍巍不测乎？诚冀以谨敕，遂自终始。见所示臣章，战栗怖惧。伏念明主知臣愚性，固敢因缘自陈。诏报曰：将军之于国家，义为君臣，恩犹父子。何嫌何疑，而有惧意？注一：东观记曰：使者宋嵩西上，因以章示异。注二：通侯即彻侯，避武帝讳改焉。注三：谓西方一面专以委之。注四：论语子贡曰：夫子之文章，可得而闻也。夫子之言性与天道，不可得而闻。注五：逐，争也。6年春，异朝京师。引见，帝谓公卿曰：是我起兵时主簿也。为吾披荆棘，定关中。一。既罢，使中黄门赐以珍宝、衣服、钱帛。诏曰：仓卒无蒌亭豆粥，虖沱河麦饭，厚意久不报。异稽首谢曰：臣闻管仲谓桓公曰：愿君无忘射钩，臣无忘槛车。齐国赖之。二。臣今亦愿国家无忘河北之难，小臣不敢忘巾车之恩。 三。后 数引燕见，定议图蜀，留10余日，PG 528，令异妻子随异还西。注一：荆棘，榛梗之谓，以喻纷乱。注二：史记曰：管仲将兵遮莒道，射桓公中钩。后鲁桎梏管仲而送于齐，齐以为相。说苑曰：管仲桎梏槛车中，非无愧也，自裁也。新序曰：齐桓公与管仲饮，酒酣，管仲上寿曰：愿君无忘出奔于莒也，臣亦无忘束缚于鲁也。此云射钩、槛车，义亦通。注三：谓光武获异于巾车而赦之。夏，遣诸将上陇，为隗嚣所败，乃诏异军栒邑。未及至，隗嚣乘胜使其将王元、行巡将2万余人下陇，因分遣巡取栒邑。异即驰兵，欲先据之。诸将皆曰：虏兵盛而新乘胜，不可与争。宜止军便地，徐思方略。异曰：虏兵临境，忸忧忕小利，一，遂欲深入。若得栒邑，三辅动摇，是吾忧也。夫攻者不足，守者有余。二。今先据城，以逸待劳，非所以争也。潜往闭城，偃旗鼓。行巡不知，驰赴之。异乘其不意，卒击鼓建旗而出。巡军惊乱奔走，追盘数十里，大破之。祭遵亦破王元于憾啖。于是北地诸豪长耿定等，悉畔隗嚣降。异上书言状，不敢自伐。 三。诸 将或欲分其功，帝患之。乃下玺书曰：制诏大司马，虎牙、建威、汉中忠、捕虏、武威将军：虏兵猥下，三辅惊恐。四。栒邑危亡，在于旦夕。北地营保，按兵观望。今偏城获全，虏兵挫折，使耿定之属，复念君臣之义。征西功若丘山，犹自以为不足。 孟之反奔而殿， 亦何异哉？五。今遣太中大夫赐征西吏士死伤者医药、棺敛，大司马以下亲吊死问疾，以崇谦让。于是使异进军义渠，并领北地太守事。六。PG 529。注一：忸忕犹惯习也，谓惯习前事而复为之。尔雅曰：忸，复也。郭景纯曰：谓惯忕复为之也。忸音尼丑反，忕音逝。注二：孙子兵法之文。注三：孔安国注尚书曰：自矜曰伐。注四：大司马，吴汉也。虎牙，盖延也。建威，耿弇也。汉忠，王常也。捕虏，马武也。武威，刘尚也。广雅曰：猥，众也。注五：孟之反，鲁大夫。鲁与齐战，鲁师败，之反殿，是其功也。将入鲁门，乃策其马曰：吾非敢后，马不进。是谦而不自伐也。注六：义渠，县名，属北地郡。青山胡率万余人降异。一。异又击卢芳将贾览、匈奴薁鞬日逐王，破之。二。上郡、安定皆降，异复领安定太守事。9年春，祭遵卒，诏异守征虏将军，并将其营。及隗嚣死，其将王元、周宗等复立嚣子纯，犹总兵据冀，公孙述遣将赵匡等救之，帝复令异行天水太守事。攻匡等且1年，皆斩之。三。诸将共攻冀，不能拔，欲且还休兵，异固持不动，常为觽军锋。注一：青山在北地参䜌界，青山中水所出也。续汉书曰：安定属国人，本属国降胡也。居参䜌青山中，其豪帅号肥头小卿。注二：薁音于六反。注三：东观记曰：时赐冯异玺书曰：闻吏士精锐，水火，PG 530，不避，购赏之赐，必不令将军负丹青，失断金。明年夏，与诸将攻落门，未拔，一，病发，薨于军，谥曰节侯。注一：落门，聚名，在冀县，有落门山。长子彰嗣。明年，帝思异功，复封彰弟欣为析乡侯。13年，更封彰东缗侯，食三县。一，永平中，徙封平乡侯。二，彰卒，子普嗣，有罪，国除。 三。 注一：《东观记》曰：东缗，县名，属山阳郡。《左传》曰：齐侯伐宋，围缗，即此地也。在今兖州金乡县。注二：《东观记》曰：永平5年，封平乡侯，食郁林潭中。注三：《东观记》曰：坐杀游徼，会赦，国除。永初6年，安帝下诏曰：夫仁不遗亲，义不忘劳，兴灭继绝，善善及子孙，古之典也。一，昔我光武受命中兴，恢弘圣绪，横被四表，昭假上下，二，光耀万世，祉祚流衍，垂于罔极。予末小子，夙夜永思，追惟勋烈，披图案籍，建武元功28将，佐命虎臣，谶记有征。盖萧、曹绍封，传继于今；三，况此未远，而或至乏祀，朕甚愍之。其条28将无嗣绝世，若犯罪夺国，其子孙应当统后者，分别署状上。将及景风，章叙旧德，显兹遗功焉。四，于是绍封普子晨为平乡侯。明年，28将绝国者，皆绍封焉。注一：《论语》曰：兴灭国，继绝世。《公羊传》曰：善善及子孙，恶恶止其身。注二：昭，明也。假，至也。上下，天地。假音格。PG531。注三：和帝永元3年，诏绍封萧、曹之后，以彰厥功也。注四：《春秋考异邮》曰：夏至45日景风至。宋均注曰：景风至则封有功也。岑彭字君然，南阳棘阳人也。一，王莽时，守本县长。汉兵起，攻拔棘阳，彭将家属奔前队大夫甄阜。阜怒彭不能固守，拘彭母妻，令效功自补。彭将宾客战斗甚力。及甄阜死，彭被创，亡归宛，与前队贰严说共城守。二，汉兵攻之数月，城中粮尽，人相食，彭乃与说举城降。注一：棘音纪力反。注二：前队大夫贰，甄阜之副也。姓严，名说。《东观记》云：与贰师严尤共城守。计严尤为大司马，又非贰师，与此不同。诸将欲诛之，大司徒伯升曰：彭，郡之大吏，执心坚守，是其节也。今举大事，当表义士，不如封之，以劝其后。更始乃封彭为归德侯，一，令属伯升。及伯升遇害，彭复为大司马朱鲔校尉，从鲔击王莽扬州牧李圣，杀之，定淮阳城。鲔荐彭为淮阳都尉。更始遣立威王张卬与将军徭伟镇淮阳。二，伟反，击走卬。彭引兵攻伟，破之。迁颍川太守。注一：归德，县名，属北地郡。注二：《风俗通》曰：东越王徭，句践之后，其后以徭为姓。 《东观记》 曰：徭作淫。PG532。会舂陵刘茂起兵，略下颍川，彭不得之官，乃与麾下数百人从河内太守邑人韩歆。会光武徇河内，歆议欲城守，彭止不听。既而光武至怀，歆迫急迎降。光武知其谋，大怒，收歆置鼓下，将斩之。一，召见彭，彭因进说曰：今赤眉入关，更始危殆，权臣放纵，矫称诏制，道路阻塞，四方蜂起，群雄竞逐，百姓无所归命。窃闻大王平河北，开王业，此诚皇天佑汉，士 人之福也。 彭幸蒙司徒公所见全济，未有报德，旋被祸难，永恨于心。今复遭遇，愿出身自效。光武深接纳之。彭因言韩歆南阳大人，二，可以为用。 乃贳 歆，三，以为邓禹军师。注一：中军将军最尊，自执旗鼓。若置营，则立旗以为军门，并设鼓，戮人必于其下。注2：大人谓大家豪右。注3：贳，宽也。更始大将军吕植将兵屯淇园，彭说降之，于是拜彭为刺奸大将军，使督察觽营，1，授以常所持节，从平河北。光武即位，拜彭廷尉，归德侯如故，行大将军事。2，与大司马吴汉、大司空王梁、建义大将军朱祐、右将军万修、执金吾贾复、骁骑将军刘植、扬化将军坚镡、积射将军侯进、偏将军冯异、祭遵、王霸等，围洛阳数月。朱鲔等坚守不肯下。帝以彭尝为鲔校尉，令往说之。鲔在城上，彭在城下，相劳苦欢语如平生。彭因曰：彭往者得执鞭侍从，蒙荐举拔擢，常思有以报恩。今赤眉已得长安，更始为三王所反，3，皇帝受命，平定燕、赵，尽有幽、冀之地，百姓归心，贤俊云集，亲率大兵，来攻洛阳。天下之事，逝其去矣。公虽婴城固守，将何待乎？4，鲔曰：PG 533。大司徒被害时，鲔与其谋，5，又谏更始无遣萧王北伐，诚自知罪深。彭还，具言于帝。帝曰：夫建大事者，不忌小怨。鲔今若降，官爵可保，况诛罚乎？河水在此，吾不食言。6，彭复往告鲔，鲔从城上下索曰：必信，可乘此上。彭趣索欲上。7，鲔见其诚，即许降。后5日，鲔将轻骑诣彭。顾敕诸部将曰：坚守待我。我若不还，诸君径将大兵上轘辕，归郾王。8，乃面缚，与彭俱诣河阳。9，帝即解其缚，召见之，复令彭夜送鲔归城。明旦，悉其觽出降，拜鲔为平狄将军，封扶沟侯。鲔，淮阳人，后为少府，10，传封累代。注1：续汉书曰：时更始尚书令谢躬将六将军屯邺，兵横暴，为百姓所苦。上先遣吴汉往收之，故拜彭为刺奸将军。注2：续汉书曰：彭镇河内。冯异先攻洛阳，朱鲔大出军，欲击彭。时天雾，鲔以为彭已去，令其兵皆获黍，彭乃进击，大破之。注3：解见上文。注4：婴，绕也。谓以城自婴绕而守之。注5：与音预。注6：指河以为信，言其明白也。注7：趣，向也。注8：更始传尹尊为郾王。注9：东观记曰：诣行在所河津亭。注10：前书曰：少府，秦官，秩2000石。续汉书曰：少府，掌中服御诸物，衣服宝货珍膳之属。建武2年，使彭击荆州，下犨、叶等10余城。1，是时南方尤乱。南郡人秦丰据黎丘，自称楚黎王，略10有12县。PG 534。2，董䜣起堵乡，许邯起杏。3，又更始诸将各拥兵据南阳诸城。帝遣吴汉伐之，汉军所过多侵暴。时破虏将军邓奉谒归新野，怒吴汉掠其乡里，遂返反，击破汉军，获其辎重，屯据淯阳，与诸贼合从。秋，彭破杏，降许邯，迁征南大将军。复遣朱祐、贾复及建威大将军耿弇、汉中忠将军王常、武威将军郭守、越骑将军刘宏、偏将军刘嘉、耿植等，与彭并力讨邓奉。先击堵乡，而奉将10000余人救董䜣。䜣、奉皆南阳精兵，彭等攻之，连月不克。3年夏，帝自将南征，至叶，董䜣别将将数千人遮道，车骑不可得前。彭奔击，大破之。帝至堵阳，邓奉夜逃归淯阳，4，董䜣降。彭复与耿弇、贾复及积弩将军傅俊、骑都尉臧宫等从追邓奉于小长安。5，帝率诸将亲战，大破之。奉迫急，乃降。帝怜奉旧功臣，且衅起吴汉，欲全宥之。彭与耿弇谏曰：邓奉背恩反逆，暴师经年，致贾复伤痍，朱祐见获。陛下既至，不知悔善，而亲在行陈，兵败乃降。若不诛奉，无以惩恶。于是斩之。奉者，西华侯邓晨之兄子也。注1：犨，县名，属南阳郡，故城在今汝州鲁山县东南。叶，今许州叶县也。续汉书曰：彭南击荆州，至城成安、昆阳、犨、叶、舞阳、堵阳、平氏、棘阳、胡阳，处处皆破其屯聚。注2：东观记曰：丰，邔县人，少学长安，受律令，归为县吏。更始元年起兵，攻得邔、宜城、若鄀、编、临沮、中庐、襄阳、邓、新野、穰、湖阳、蔡阳，兵合10000人。邔音求纪反。注3：南阳复阳县有杏聚。PG 535。注4：续汉书曰：奉令候伏道旁，见车骑一日不绝，归语奉，奉遂夜遁。注5：小长安解见光武纪。车驾引还，令彭率傅俊、臧宫、刘宏等30000余人南击秦丰，拔黄邮，1，丰与其大将蔡宏拒彭等于邓，数月不得进。帝怪以让彭，彭惧，于是夜勒兵马，申令军中，使明旦西击山都。2， 乃缓所获虏， 令得逃亡，归以告丰，丰即悉其军西邀彭。彭乃潜兵渡沔水，击其将张杨于阿头山，大破之。（三）从川谷闲伐木开道，直袭黎丘，击破诸屯兵。丰闻大惊，驰归救之。彭与诸将依东山为营，丰与蔡宏夜攻彭，彭豫为之备，出兵逆击之，丰败走，追斩蔡宏。更封彭为舞阴侯。注一：黄邮，聚名也，在南阳新都野县。注二：山都，县名，属南阳郡，旧南阳之赤乡，秦以为县，故城在今襄州义清县东北。注三：沔水源出武都东狼谷中，即汉水之上源也。阿头山在襄阳。秦丰相赵京举宜城降，拜为成汉将军，与彭共围丰于黎丘。时田戎拥觽夷陵，（一）闻秦丰被围，惧大兵方至，欲降。而妻兄辛臣谏戎曰：“今四方豪杰各据郡国，洛阳地如掌耳，（二）不如按甲以观其变。”戎曰：“以秦王之强，犹为征南所围，岂况吾邪？降计决矣。”4年春，戎乃留辛臣守夷陵，自将兵沿江溯沔止黎丘，刻期日当降，而辛臣于后盗戎珍宝，从闲道先降于彭，而以书招戎。戎疑必卖己，遂不敢降，（三）而反与秦丰合。彭出兵攻戎，数月，PG 536。大破之，其大将伍公诣彭降，戎亡归夷陵。帝幸黎丘劳军，封彭吏士有功者100余人。彭攻秦丰3岁，斩首9万余级，丰余兵裁1000人，又城中食且尽。帝以丰转弱，令朱祐代彭守之，使彭与傅俊南击田戎，大破之，遂拔夷陵，追至秭归。（四）戎与数十骑亡入蜀，尽获其妻子士觽数万人。注一：东观记曰：“田戎，西平人，与同郡人陈义客夷陵，为腢盗。更始元年，义、戎将兵陷夷陵，陈义自称黎丘大将军，戎自称扫地大将军。”襄阳耆旧记曰：“戎号周成王，义称临江王。”注二：续汉书曰：“辛臣为戎作地图，图彭宠、张步、董宪、 公孙述等所得郡国， 云洛阳所得如掌耳。”注三：东观记曰：“戎至期日，灼龟卜降，兆中拆，遂止不降。”注四：秭归，县名，今归州，解见和纪。彭以将伐蜀汉，而夹川谷少，水险难漕运，留威虏将军冯骏军江州，（一）都尉田鸿军夷陵，领军李玄军夷道，自引兵还屯津乡，当荆州要会，（二）喻告诸蛮夷，降者奏封其君长。初，彭与交阯牧邓让厚善，与让书陈国家威德，（三）又遣偏将军屈充移檄江南，班行诏命，于是让与江夏太守侯登、武陵太守王堂、长沙相韩福、桂阳太守张隆、零陵太守田翕、苍梧太守杜穆、交阯太守锡光等，相率遣使贡献，悉封为列侯。或遣子将兵助彭征伐。（四）于是江南之珍始流通焉。注一：江州，县名，今渝州巴县也。 东观记曰： “长沙中尉冯骏将兵诣彭，玺书拜骏为威虏将军。”PG 537。注二：津乡，县名，所谓江津也。 东观记曰： “津乡当荆、杨之咽喉。”注三：东观记曰：“让夫人，光烈皇后姊也。”注四：续汉书曰：“张隆遣子晔将兵诣彭助征伐，上以晔为率义侯。”不总遣子，故言或。6年冬，征彭诣京师，数召宴见，厚加赏赐。复南还津乡，有诏过家上頉，大长秋以朔望问太夫人起居。（一）注一：大长秋，皇后属官。汉法，列侯之母，方称太夫人也。8年，彭引兵从车驾破天水，与吴汉围隗嚣于西城。时公孙述将李育将兵救嚣，守上邽，帝留盖延、耿弇围之，而车驾东归。敕彭书曰：“两城若下，便可将兵南击蜀虏。人苦不知足，既平陇，复望蜀。每一发兵，头须为白。”彭遂壅谷水灌西城，城未没丈余，（一）嚣将行巡、周宗将蜀救兵到，嚣得出还冀。汉军食尽，烧辎重，引兵下陇，延、弇亦相随而退。嚣出兵尾击诸营，彭殿为后拒，二，故诸将能全师东归。彭还津乡。注一，东观记曰：时以缣囊盛土为堤，灌西城，谷水从地中数丈涌出，故城不拔。续汉书云：以缣盛土为堤。注两，尾谓寻其后而击之。凡军在前曰启，在后曰殿。东观记曰：彭东入弘农界，百姓持酒肉迎军，曰：蒙将军为后拒，全子弟得生还也，也。9年，公孙述遣其将任满、田戎、程汎，将数万人乘枋箄下江关，一，击破冯骏及田鸿、李玄等，遂拔夷道、夷陵，据荆 门、 虎牙。二，横江水起浮桥、斗楼，立攒柱绝水道，结营山上，PG 538，以拒汉兵。彭数攻之，不利，于是装直进楼船、冒突露桡数千 艘。三。 注一，枋箄，以木竹为之，浮于水上。尔雅曰：舫，泭也。郭景纯曰：水中筏也。华阳国志曰：巴楚相攻，故置江关，旧在赤甲城，后移在江南岸，对白帝城，故基在今夔州鱼人复县南。枋即舫字，古通用耳。箄音步佳反，泭音匹俱反。注二，解在光武纪。注三，并船名。楼船，船上施楼。桡，小橑也。尔雅方言曰：橑谓之桡。露桡谓露橑在外，人在船中。 冒突， 取其触冒而唐突也。 桡音饶。 11年春，彭与吴汉及诛虏将军刘隆、辅威将军臧宫、骁骑将军刘歆，发南阳、武陵、南郡兵，又发桂阳、零陵、长沙委输棹卒，凡6万余人，一，骑5000匹，皆会荆门。吴汉以三郡棹卒多费粮谷，欲罢之。彭以蜀兵盛，不可遣，上书言状。帝报彭曰：大司马习用步骑，不晓水战，荆门之事，一由征南公为重而已。彭乃令军中募攻浮桥，先登者上赏。于是偏将军鲁奇应募 而 前。时天风狂急，彭奇船逆流而上，直摩浮桥，而攒柱钩不得去，二，奇等乘埶殊死战，因飞炬焚之，风怒火盛，桥楼崩 烧。 彭复悉军顺风并进，所向无前。蜀兵大乱，溺死者数千人。斩任满，生获程汎，而田戎亡保江州。彭上刘隆为南郡太守，自率臧宫、刘歆长驱入江关，令军中无得虏掠。所过百姓皆奉牛酒迎劳。彭见诸耆老，为言大汉哀愍巴蜀久见虏役，故兴师远伐，以讨有罪，为人除害。PG 539，让不受其牛酒。百姓皆大喜悦，争开门降。诏彭守益州牧，所下郡，辄行太守事。 三。 注一，棹卒，持棹行船也。 东观记作濯。前书邓通以濯船为黄头郎。濯音直教反。注二，续汉书曰：时天东风，其攒柱有反把，钩奇船不得去。注三，东观记曰：彭若出界，即以太守号付后将军，选官属守州中长史吏。彭到江州，以田戎食多，难卒拔，留冯骏守之，自引兵乘利直指垫江，攻破平曲，一，收其米数十万石。 公孙述使其将延 岑、吕鲔、王元及其弟恢悉兵拒广汉及资中，二，又遣将侯丹率 2万余 人拒黄石。彭乃多张疑兵，使护军杨翕与臧宫拒延岑等，自分兵浮江下还江州，溯都江而上，三，袭击侯丹，大破之。因晨夜倍道兼行2000余里，径拔武阳。四，使精骑驰广都，五，去成都数十里，埶若风雨，所至皆奔散。初，述闻汉兵在平曲，故遣大兵逆之。及彭至武阳，绕出延岑军后，蜀地震骇。述大惊，以杖击地曰：“是何神也！”注一，垫江，县名，属巴郡，今忠州县也。垫音徒协反。平曲，地阙。注二，资中，县名，属犍为郡，其地在今资州资阳县。注三，都江，成都江也。注四，武阳，解见光武纪。注五，广都，县名，属蜀郡，故城在今益州成都县东南。PG 540。彭所营地名彭亡，闻而恶之，欲徙，会日暮，蜀刺客诈为亡奴降，夜刺杀彭。彭首破荆门，长驱武阳，持军整齐，秋毫无犯。一，邛谷王任贵闻彭威信，数千里遣使迎降。二，会彭已薨，帝尽以任贵所献赐彭妻子，谥曰壮侯。蜀人怜之，为立庙武阳，岁时祠焉。注一，毫，毛也。秋毛喻细也。高祖曰：“吾入关，秋毫无所取。”注二，前书音义曰：“任贵，越巂夷，杀太守枚根，自立为邛谷王。”子遵嗣，徙封细阳侯。一，13年，帝思彭功，复封遵弟淮为谷阳侯。二，遵永平中为屯骑校尉。遵卒，子伉嗣。三，伉卒，子杞嗣，四，元初3年，坐事失国。建光元年，安帝复封杞细阳 侯， 顺帝时为光禄勋。注一，细阳，县名，属汝南郡，故城在今颍川汝阴县西。注二，谷阳，县名，属沛郡。注三，伉音口葬反。注四，东观记曰杞作起。元初中，坐事免。杞卒，子熙嗣，尚安帝妹涅阳长公主。少为侍中、虎贲中郎将，朝廷多称其能。迁魏郡太守，一，招聘隐逸，与参政事，无为而化。视事2年，舆人歌之曰：“我有枳棘，岑君伐之。二，我有蟊贼，岑君遏之。 三，狗吠不惊，足下生氂。四，含哺鼓腹，焉知凶灾？五，我喜我生，独丁斯时。六，美矣岑，PG 541，君，于戏休兹！”七，注一，魏郡，秦时置，故城在今相州安阳县东北。注二，枳棘多榛梗，以喻寇盗充斥也。注三，蟊贼，食禾稼虫名，以喻奸吏侵渔也。注四，氂，长毛也。犬无追吠，故足下生氂。注五，哺，食也。鼓，击也。注六，丁犹当也。注七，于戏，叹美之词。见尔雅。于音乌。戏音许宜反。熙卒，子福嗣，为黄门侍郎。贾复字君文，南阳冠军人也。少好学，习尚书。事舞阴李生，李生奇之，谓门人曰：“贾君之容貌志气如此，而勤于学，将相之器也。”王莽末，为县掾，迎盐河东，会遇盗贼，等比10余人皆放散其盐，复独完以还县，县中称其信。时下江、新市兵起，复亦聚觽数百人于羽山，自号将军。更始立，乃将其西归汉中王刘嘉，以为校尉。复见更始政乱，诸将放纵，乃说嘉曰：“臣闻图尧舜之事而不能至者，汤武是也；（一）图汤武之事而不能至者，桓文是也；（二）图桓文之事而不能至者，六国是也； （三）定六国之规， 欲安守之而不能至者，亡六国是也。今汉室中兴，大王以亲戚为藩辅，天下未定而安守所保，所保得无不可保乎？”嘉曰：“卿言大，非吾任也。大司马刘公在河北，必能相施，第持我书往。”（四）复遂辞嘉，受书北度河，及光武于柏人，因邓禹得召见。光武奇之，禹亦称有将帅节，于是署复破虏将军督盗贼。复马羸，（五）光武解左骖以赐之。（六）官属以复后来而好陵折等辈，调补鄗尉，光武曰：“贾督有折磨千里之威，方任以职，勿得 pg 542 擅除。”（七）注一：尧禅舜，舜禅禹，汤乃放桀，武王诛纣，故言不能至者。注二：齐桓公小白，晋文公重耳，春秋之时，周衰，二君霸有海内。注三：六国谓韩、赵、魏、燕、齐、楚，分裂中夏，各自跨据，又不逮桓文。注四：施，用也。第，但也。注五：羸，力佳反。注六：骖者，服外之马也。 东观记、 续汉书“左”并作“右”。注七：东观记曰：“时上置两府官属，复与段孝共坐。孝谓复曰：‘卿将军督，我大司马督，不得共坐。’复曰：‘俱刘公吏，有何尊卑？’官属以复不逊，上调官属补长吏，共白欲以复为鄗尉，上署报不许”也。光武至信都，以复为偏将军。及拔邯郸，迁都护将军。从击青犊于射犬，大战至日中，贼陈坚不却。光武传召复曰：“吏士皆饥，可且朝饭。”复曰：“先破之，然后食耳。”于是被羽先登，（一）所向皆靡，贼乃败走。诸将咸服其勇。又北与五校战于真定，大破之。复伤创甚。光武大惊曰：“我所以不令贾复别将者，为其轻敌也。果然，失吾名将。闻其妇有孕，生女邪，我子娶之，生男邪，我女嫁之，不令其忧妻子也。”复病寻愈，追及光武于蓟，相见甚欢，大飨士卒，令复居前，击邺贼，破之。pg 543。注一：被犹负也，析羽为旌旗，将军所执。先登，先赴敌也。光武即位，拜为执金吾，封冠军侯。先度河攻朱鲔于洛阳，与白虎公陈侨战，连破降之。建武2年，益封穰、朝阳二县。更始郾王尹尊及诸大将在南方未降者尚多，帝召诸将议兵事，未有言，沉吟久之，乃以檄叩地曰：“郾最强，宛为次，谁当击之？”复率然对曰：“臣请击郾。”帝笑曰：“执金吾击郾，吾复何忧！大司马当击宛。”遂遣复与骑都尉阴识、骁骑将军刘植南度五社津击郾，连破之。月余，尹尊降，尽定其地。引 东击更始淮阳太守暴汜， 汜降，属县悉定。其秋，南击召陵、新息，平定之。（一）明年春，迁左将军，别击赤眉于新城、渑池闲，连破之。（二）与帝会宜阳，降赤眉。注一：新息，县名，属汝南郡，故城在今豫州新息县西南也。注二：新城，今伊阙县。复从征伐，未尝丧败，数与诸将溃围解急，身被12创。帝以复敢深入，希令远征，而壮其勇节，常自从之，故复少方面之勋。（一）诸将每论功自伐，复未尝有言。帝辄曰：“贾君之功，我自知之。”注一：东观记曰：“吴汉击蜀未破，上书请复自助，上不遣。”13年，定封胶东侯，食郁秩、壮武、下密、即墨、梃胡、观阳，凡六县。（一）复知帝欲偃干戈，修文德，不欲功臣拥悉京师，乃与高密侯邓禹并剽甲兵，敦儒学。（二）帝深然之，遂罢左右将军。复，PG 544，以列侯就第，加位特进。（三）复为人刚毅方直，多大节。既还私第，阖门养威重。朱祐等荐复宜为宰相，帝方以吏事责三公，故功臣并不用。是时列侯唯高密、固始、胶东三侯与公卿参议国家大事，恩遇甚厚。（四）31年卒，谥曰刚侯。注一：六县皆属胶东国。壮武故城在今莱州即墨县西，下密在今青州北海县东北，即墨在今莱州胶水县东南，挺胡故城在今莱州昌阳县西北，观阳在昌阳县东。挺一音廷。注二：广雅曰：剽，削也。谓削除甲兵。 东观记曰： 复阖门养威重，授易经，起大义。注三：东观记曰：上以天下既定，思念欲完功臣爵土，不令以吏职为过，故皆以列侯就第也。注四：高密侯邓禹，固始侯李通。子忠嗣。忠卒，子敏嗣。建初元年，坐诬告母杀人，国除。肃宗更封复小子邯为胶东侯，邯弟宗为即墨侯，各一县。邯卒，子育嗣。育卒，子长嗣。宗字武孺，少有操行，多智略。初拜郎中，稍迁，建初中为朔方太守。旧内郡徙人在边者，率多贫弱，为居人所仆役，不得为吏。宗擢用其任职者，与边吏参选，转相监司，以擿发其奸，或以功次补长吏，故各愿尽死。匈奴畏之，不敢入塞。（一）征为长水校尉。 宗兼通儒术， 每宴见，常使与少府丁鸿等论议于前。章和2年卒，朝廷愍惜焉。注一：东观记曰：匈奴常犯塞，得生口，问：太守为谁？曰：贾武孺。曰：宁贾将军子邪？曰：是。皆放遣还，是后更不入塞。PG 545。子参嗣。参卒，子建嗣。元初元年，尚和帝女临颍长公主。主兼食颍阴、许，合三县，数万户。时邓太后临朝，光宠最盛，以建为侍中，顺帝时为光禄勋。论曰：中兴将帅立功名者觿矣，唯岑彭、冯异建方面之号，自函谷以西，方城以南，（一）两将之功，实为大焉。若冯、贾之不伐，岑公之义信，（二）乃足以感三军而怀敌人，故能克成远业，终全其庆也。昔高祖忌柏人之名，违之以全福；征南恶彭亡之地，留之以生灾。（三）岂几虑自有明惑，将期数使之然乎？注一：方城，山名，一名黄城山，在今唐州方城县东北也。注二：信谓朱鲔知其诚而降。义谓荆人奉牛酒，让不受。注三：柏人，县名也。高祖尝欲宿于柏人，曰：柏人者，迫于人也。不宿而去。后竟有贯高之事。赞曰：阳夏师克，实在和德。胶东盐吏， 征南宛贼。 奇锋震敌，远图谋国。PG 546。后汉书卷18，吴盖陈臧列传第8。吴汉字子颜，南阳宛人也。家贫，给事县为亭长。王莽末，以宾客犯法，乃亡命至渔阳。（一）资用乏，以贩马自业，往来燕、蓟间，所至皆交结豪杰。更始立，使使者韩鸿徇河北。（二）或谓鸿曰：吴子颜，奇士也，可与计事。鸿召见汉，甚悦之，遂承制拜为安乐令。 （三） 注一：命，名也。谓脱其名籍而逃亡。注二：续汉书曰：会县南阳人韩鸿为谒者，使持节降河北，拜除2000石。注三：安乐，县名，属渔阳郡，故城在今幽州潞县西北。会王郎起，北州扰惑。汉素闻光武长者，独欲归心。 乃说 太守彭宠曰：“渔阳、上谷突骑，天下所闻也。君何不合二郡精锐，附刘公击邯郸，此一时之功也。”（一）宠以为然，而官属皆欲附王郎，宠不能夺。汉乃辞出，止外亭，念所以谲觽，未知所出。（二）望见道中有一人似儒生者，汉使人召之，为具食，（三）问以所闻。生因言刘公所过，为郡县 所归； 邯郸举尊号者，实非刘氏。汉大喜，即诈为光武书，移檄 PG 547 渔阳，使生赍以诣宠，令具以所闻说之，汉复随后入。宠甚然 之， 于是遣汉将兵与上谷诸将并军而南，所至击斩王郎将帅。（四）及光武于广阿，拜汉为偏将军。既拔邯郸，（五）赐号建策侯。注一：一时，言不可再遇也。注二：谲，诈也。未知欲出何计以诈之。注三：《续汉书》曰：“时道路多饥人，来求食者似诸儒生，汉召之，故先为具食。”注四：《续汉书》曰：“攻蓟，诛王郎大将赵闳等。”注五：《续汉书》曰：“时上使汉等将突骑，扬兵戏马，立骑驰环邯郸城，乃围之。”汉为人质厚少文，造次不能以辞自达。邓禹及诸将多知之，数相荐举，及得召见，遂见亲信，常居门下。光武将发幽州兵，夜召邓禹，问可使行者。禹曰：“闲数与吴汉言，其人勇鸷有智谋，（一）诸将鲜能及者。”即拜汉大将军，持节北发10郡突骑。更始幽州牧苗曾闻之，阴勒兵，敕诸郡不肯应调。（二）汉乃将20骑先驰至无终。（三）曾以汉无备，出迎于路，汉即㧑兵骑，收曾斩之，而夺其军。北州震骇，城邑莫不望风弭从。（四）遂悉发其兵，引而南，与光武会清阳。诸将望见汉还，士马甚盛，皆曰：“是宁肯分兵与人邪？”及汉至莫府，上兵簿，（五）诸将人人多请之。光武曰：“属者恐不与人，（六）今所请又何多也？”诸将皆臱。注一：《广雅》曰：“鸷，执也。”凡鸟之勇锐，兽之猛悍者，皆名鸷也。注二：调，发也。PG 548。注三：无终，本山戎国也。无终山名，因为国号。汉为县名，属右北平，故城在今幽州渔阳县也。注四：弭犹服也。注五：莫，大也。兵簿，军士之名帐。注六：属犹近也。初，更始遣尚书令谢躬率六将军攻王郎，不能下。会光武至，共定邯郸，而躬裨将虏掠不相承禀，光武深忌之。虽俱在邯郸，遂分城而处，然每有以慰安之。躬勤于职事，光武常称曰“谢尚书真吏也”，故不自疑。躬既而率其兵数万，还屯于邺。时光武南击青犊，谓躬曰：“我追贼于射犬，必破之。尤来在山阳者，埶必当惊走。若以君威力，击此散虏，必成禽也。”躬曰：“善。”及青犊破，而尤来果北走隆虑山，躬乃留大将军刘庆、魏郡太守陈康守邺，自率诸将军击之。穷寇死战，其锋不可当，躬遂大败，死者数千人。光武因躬在外，乃使汉与岑彭袭其城。汉先令辩士说陈康曰：“盖闻上智不处危以侥幸，（一）中智会因危以为功，下愚安于危以自亡。危亡之至，在人所由，不可不察。今京师败乱，四方云扰，公所闻也。萧王兵强士附，河北归命，公所见也。谢躬内背萧王，外失觽心，公所知也。公今据孤危之城，待灭亡之祸，义无所立，节无所成。不若开门内军，转祸为福，免下愚之败，收中智之功，此计之至者也。”康然之。于是康收刘庆及躬妻子，开门内汉等。及躬从隆虑归邺，不知康已反之，乃与数百骑轻入城。汉伏兵收之，手击杀躬，其觽悉降。（二）躬字子张，南阳人。初，其妻知光武不平之，常戒躬曰：“君与刘公积不相能，而信其虚谈，不为之备，终受制矣。”躬不纳，故及于难。PG549。注一：侥犹求也。注二：《续汉书》曰：时岑彭已在城中，将躬诣传舍，驰白汉。汉至，躬在彭前伏，汉曰：“何故与鬼语！”遂杀之。光武北击腢贼，（一）汉常将突骑5000为军锋，数先登陷陈。及河北平，汉与诸将奉图书，上尊号。光武即位，拜为大司马，更封舞阳侯。注一：《续汉书》曰：从击铜马、重连、高胡，皆破之。建武2年春，汉率大司空王梁，建义大将军朱祐，大将军杜茂，执金吾贾复，扬化将军坚镡，偏将军王霸，骑都尉刘隆、 马武、阴识，共击檀乡贼于邺东漳水上，大破之，（一）降者10余万人。帝使使者玺书定封汉为广平侯，食广平、斥漳、曲周、广年，凡四县。（二）复率诸将击邺西山贼黎伯卿等，及河内修武，悉破诸屯聚。车驾亲幸抚劳。复遣汉进兵南阳，击宛、涅阳、郦、穰、新野诸城，皆下之。引兵南，与秦丰战黄邮水上，破之。（三）又与偏将军冯异击昌城五楼贼张文等，又攻铜马、五幡于新安，皆破之。注一：《水经》曰：漳水源出上党长子县西发鸠山，东北至昌亭，与滹沱河合。注二：四县皆属广平郡。广平故城在今洺州永年县西北，广年在今永年县东北，斥漳在今洺州洺水县，曲周故城在今洺州曲周县西南。广年，避隋炀帝讳，改为永年县。注三：南阳新野县有黄邮水、黄邮聚也。PG550。明年春，率建威大将军耿弇、虎牙大将军盖延，击青犊于轵西，大破降之。又率骠骑大将军杜茂、强弩将军陈俊等，围苏茂于广乐。刘永将周建别招聚收集得10余万人，救广乐。汉将轻骑迎与之战，不利，堕马伤膝，还营，建等遂连兵入城。诸将谓汉曰：“大敌在前而公伤卧，觽心惧矣。”汉乃勃然裹创而起，椎牛飨士，令军中曰：“贼觽虽多，皆劫掠腢盗，胜不相让，败不相救，（一）非有仗节死义者也。今日封侯之秋，诸君勉之！”于是军士激怒，人倍其气。 旦日， 建、茂出兵围汉。汉选四部精兵黄头吴河等，（二）及乌桓突骑3000余人，齐鼓而进。 （三）建军大溃， 反还奔城。汉长驱追击，争门并入，大破之，茂、建突走。汉留杜茂、陈俊等守广乐，自将兵助盖延围刘永于睢阳。永既死，二城皆降。注一：此上两句在《左传》，郑大夫公子突之词也。注二：《前书》邓通为黄头郎。《音义》曰：土胜水，故刺船郎著黄帽，号黄头也。注三：《续汉书》曰：汉躬被甲拔戟，令诸部将曰：“闻雷鼓声，皆大呼俱大进，后至者斩。”遂鼓而进之。明年，又率陈俊及前将军王梁，击破五校贼于临平，追至 东郡箕山，大破之。 北击清河长直及平原五里贼，皆平之。（一）时鬲县五姓共逐守长，据城而反。（二）诸将争欲攻之，汉不听，曰：“使鬲反者，皆守长罪也。敢轻冒进兵者斩。” 乃移檄 檄告郡，使收守长，而使人谢城中。五姓大喜，即相率归降。诸将乃服，曰：PG 551，“不战而下城，非觽所及也。”注一，东观记及续汉书“长直”并作“长垣”。案：长垣，县名，在河南，不得言北击，而范书作长直，当是贼号，或因地以为名。注二，鬲，县，属平原郡，故城在今德州西北。五姓，盖当土强宗豪右也。鬲音革。冬，汉率建威大将军耿弇、汉中忠将军王常等，击富平、获索二贼于平原。明年春，贼率5万余人夜攻汉营，军中惊乱，汉坚卧不动，有顷乃定。即夜发精兵出营突击，大破其觽。因追讨余党，遂至无盐，一，进击勃海，皆平之。又从征董宪，围朐城。明年春，拔朐，二，斩宪。事以已见刘永传。 东方悉定，振旅还京师。 注一，无盐，县名，属东平国，故城在今郓州东。注二，朐，县名，解见光武纪。会隗嚣畔，夏，复遣汉西屯长安。8年，从车驾上陇，遂围隗嚣于西城。帝敕汉曰：“诸郡甲卒但坐费粮食，若有逃亡，则沮败觽心，宜悉罢之。”汉等贪并力攻嚣，遂不能遣，粮食日少，吏士疲役，逃亡者多，及公孙述救至，汉遂退败。11年春，率征南大将军岑彭等伐公孙述。及彭破荆门，长驱入江关，汉留夷陵，装露桡船，一，将南阳兵及弛刑募士3万人溯江而上。会岑彭为刺客所杀，汉并将其军。12年春，与公孙述将魏党、公孙永战于鱼涪津，大破之，二，遂围武阳。述遣子貋史兴将5000人救之。汉迎击兴，尽殄，PG 552，其觽，因入犍为界。诸县皆城守。汉乃进军攻广都，拔之。遣轻骑烧成都市桥，三，武阳以东诸小城皆降。注一，桡，短橑也，音人遥反。注二，续汉书曰：“犍为郡南安县有鱼涪津，在县北，临大江。” 南中志曰： “鱼涪津广数百步。”注三，桥名也，解见公孙述传。帝戒汉曰：“成都10余万觽，不可轻也。 但坚据广都，待 其来攻，勿与争锋。若不敢来，公转营迫之，须其力疲，乃可击也。”汉乘利，遂自将步骑2万余人进逼成都，去城10余里，阻江北为营，作浮桥，使副将武威将军刘尚，一，将万余人屯于江 南， 相去20余里。帝闻大惊，让汉曰：“比敕公千条万端，何意临事勃乱！既轻敌深入，又与尚别营，事有缓急，不复相及。贼若出兵缀公，以大觽攻尚，尚破，公即败矣。幸无它者，急引兵还广都。”诏书未到，述果使其将谢丰、袁吉将觽10许万，分为20余营，并出攻汉。使别将将万余人劫刘尚，令不得相救。汉与大战一日，兵败，走入壁，丰因围之。汉乃召诸将厉之曰：“吾共诸君逾越险阻，转战千里，所在斩获，遂深入敌地，至其城下。而今与刘尚二处受围，埶既不接，其祸 难量。 欲潜师就尚于江南，并兵御之。若能同心一力，人自为战，大功可立；如其不然，败必无余。成败之机，在此一举。”诸将皆曰：“诺。”于是飨士秣马，闭营3日不出，乃多树幡旗，使烟火不绝，夜衔枚引兵与刘尚合军。丰等不觉，明日， 乃分兵拒江北， 自将攻江南。汉悉兵迎战，自旦至晡，遂大破之，斩谢丰、袁吉，获甲首5000余级。于是引还广都，留刘尚PG550，拒述，具以状上，而深自谴责。帝报曰：“公还广都，甚得其宜，述必不敢略尚而击公也。（二）若先攻尚，公从广都50里悉步骑赴之，适当值其危困，破之必矣。”自是汉与述战于广都、成都之闲，八战八克，遂军于其郭中。述自将数万人出城大战，汉使护军高午、唐邯将数万锐卒击之。述兵败走，高午奔陈刺述，杀之。事已见述传。 旦日城降，斩 述首传送洛阳。明年正月，汉振旅浮江而下。至宛，诏令过家上，以赐谷2万斛。注一：东观记、续汉书“尚”字并作“禹”。注二：略犹过也。15年，复率扬武将军马成、捕虏将军马武北击匈奴，徙雁门、代郡、上谷吏人6万余口，置居庸、常山关以东。18年，蜀郡守将史歆反于成都，自称大司马，攻太守张穆，穆逾城走广都，歆遂移檄郡县，而宕渠杨伟、朐月忍徐容等，（一）起兵各数千人以应之。帝以歆昔为岑彭护军，晓习兵事，故遣汉率刘尚及太中大夫臧宫将万余人讨之。汉入武都，乃发广汉、巴、蜀三郡兵围成都，百余日城破，诛歆等。汉乃乘桴沿江下巴郡，杨伟、徐容等惶恐解散，汉诛其渠率200余人，徙其党与数百家于南郡、长沙而还。注一：宕渠、朐月忍，二县名，皆属巴郡。朐音劬，月忍音忍。宕渠，山名，因以名县，故城在今渠州流江县东北，俗名车骑城是也。十三州志：朐音春，音闰，其地下湿，多朐虫，因以名县。故城在今夔州云安县西，PG554，万户故城是也。汉性强力，每从征伐，帝未安，恒侧足而立。诸将见战陈不利，或多惶惧，失其常度。汉意气自若，方整厉器械，激扬士吏。帝时遣人观大司马何为，还言方修战攻之具，乃叹曰：“吴公差强人意，隐若一敌国矣！”（一）每当出师，朝受诏，夕即引道，初无办严之日。（二）故能常任职，以功名终。及在朝廷，斤斤谨质，形于体貌。（三）汉尝出征，妻子在后买田业。汉还，让之曰：“军师在外，吏士不足，何多买田宅乎？”遂尽以分与昆弟外家。（四）注一：隐，威重之貌。言其威重若敌国。前书周亚夫谓剧孟曰：“大将得之，若一敌国矣。”注二：严即装也，避明帝讳，故改之。注三：尔雅曰：“明明、斤斤，察也。”李巡曰：“斤斤，精详之察也。”孙炎曰：“重慎之察也。”斤音靳。注四：东观记曰：“汉但修里宅，不起第。夫人先死，薄葬小坟，不作祠堂也。”20年，汉病笃。车驾亲临，问所欲言。对曰：“臣愚无所知识，唯愿陛下慎无赦而已。”及薨，有诏悼愍，赐谥曰忠 侯。 （一）发北军五校、轻车、介士送葬，如大将军霍光故事。（二）注一：东观记曰：“有司秦议以武为谥，诏特赐谥曰忠侯。”注二：汉置南北军五校，解见顺帝纪。轻车，兵车也。介士，甲士也。霍光传云以北军五校尉、轻车、介士载光尸以辒辌车，黄屋左纛，军陈至茂陵。不以南军者，重之也。PG555。子哀侯成嗣，为奴所杀。28年，分汉封为三国：成子旦为灈阳侯，（一）以奉汉嗣；旦弟盱（二）为筑阳侯；成弟国为新蔡 侯。 （三）旦卒，无子，国除。建初8年，徙封盱为平春侯，（四）以奉汉后。盱卒，子胜嗣。初，汉兄尉为将军，从征战死，封尉子彤为安阳侯。（五）帝以汉功大，复封弟翕为裸亲侯。吴氏侯者凡五国。注一：灈阳，县名，属汝南郡，在灈水之阳，因以为名，其地今豫州吴房县也。音劬。注二：盱音火俱反。注三：筑阳，县名，属南阳郡，古谷国也，在筑水之阳，故城在今襄州谷城县西。新蔡，县名，属汝南郡，蔡平侯自蔡徙此，故加“新”字，今豫州县也。筑音逐。注四：平春，县名，属江夏郡。注五：安阳，县名，属汝南郡，古江国也，故城在今豫州新息县西南。初，渔阳都尉严宣，与汉俱会光武于广阿，光武以为偏将军，封建信侯。（一）注一：建信，县名，属千乘国。论曰：吴汉自建武世，常居上公之位，终始倚爱之亲，（一）谅由质简而强力也。子曰“刚毅木讷近仁”，（二）斯岂汉之方乎！（三）昔陈平智有 pg 556 余以见疑，周勃资朴忠而见信。（四）夫仁义不足以相怀，则智者以有余为疑，而朴者以不足取信矣。（四）注一：“差强人意”，是倚之也；遂见亲信，是爱之也。注二：《论语》文。刚毅谓强而能断。木，朴率貌。讷，忍于言也。四者皆仁之质，若加文，则成仁矣，故言近仁。注三：方，比也。注四：高祖谓吕后曰：“陈平智有余，然难独任。”是见疑也。又曰：“周勃重厚少文，安刘氏者必勃。”是见信也。注五：怀，依也。言若仁义之心足相依信，则情无疑阻。若彼此之诚未协，仁义不足相依，则智者翻以有余见疑，朴者以愚直取信。盖延字巨卿，渔阳要阳人也。（一）身长8尺，弯弓300斤。边俗尚勇力，而延以气闻。历郡列掾、州从事，所在职办。（二）彭宠为太守，召延署营尉，行护军。注一：要阳，县名，光武时省。注二：古者三公下至郡县皆有掾属。《续汉志》曰：“建武18年，立刺史12人，人主一州，皆有从事史、假佐，每郡皆置诸曹掾。”郡中列掾非一，延并为之，故言历也。渔阳属幽州。 《东观记》云延 为幽州从事。及王郎起，延与吴汉同谋归光武。（一）延至广阿，拜偏将军，号建功侯，从平河北。光武即位，以延为虎牙将军。注一：《续汉书》曰：“并与狐奴令王梁同劝宠。”pg 557。建武2年，更封安平侯。遣南击敖仓，转攻酸枣、封丘，皆拔。（一）其夏，督驸马都尉马武、骑都尉刘隆、护军都尉马成、偏将军王霸等南伐刘永，先攻拔襄邑，（二）进取麻乡，（三）遂围永于睢阳。数月，尽收野麦，夜梯其城入。永惊惧，引兵走出东门，（四）延追击，大破之。永弃军走谯，延进攻，拔薛，斩其鲁郡太守，（五）而彭城、扶阳、杼秋、萧皆降。（六）又破永沛郡太守，斩之。（七）永将苏茂、佼强、周建等3万余人（八）救永，共攻延，延与战于沛西，大破之。永军乱，遁没溺死者太半。永弃城走湖陵，苏茂奔广乐。延遂定沛、楚、临淮，修高祖庙，置啬夫、祝宰、乐人。（九）注一：酸枣、封丘，二县名，属陈留郡。酸枣故城在今滑州县也，封丘故城在今汴州县也。注二：《续汉书》曰：“时刘永别将许德据襄邑，延攻而拔之。”注三：麻乡，县名，故城在今宋州砀山县东北。注四：《东观记》云“走出鱼门”，然则东门名鱼门也。注五：薛，县名，属鲁国，故城在今徐州滕县东南。《东观记》曰“鲁郡太守梁丘寿”也。注六：扶阳，县名，属沛郡。杼秋，县名，属梁国，故城在今徐州萧县西北。杼音食汝反。注七：《东观记》曰“沛郡太守陈修”。注八：佼强，姓名也，周大夫原伯佼之后也。注九：楚即今彭城县也。临淮，郡名，今泗州下邳县。高祖庙在今徐州沛县东故泗水亭中，即高祖为亭长之所也。啬夫，主知庙事。 东观记曰： “时盖延因斋戒祠高祖庙。”PG558。3年，睢阳复反城迎刘永，（1）延复率诸将围之100日，收其野谷。永乏食，突走，延追击，尽得辎重。永为其将所杀，永弟防举城降。注1：反音翻。4年春，延又击苏茂、周建于蕲，（1）进与董宪战留下，皆破之。（2）因率平敌狄将军庞萌攻西防，拔之。（3）复追败周建、苏茂于彭城，茂、建亡奔董宪，董宪将贲休举兰陵城降。（4）宪闻之，自郯围休。时延及庞萌在楚，请往救之。帝敕曰：“可直往捣郯，则兰陵必自解。”（5）延等以贲休城危，遂先赴之。宪逆战而阳败，延等遂逐退，因拔围入城。 明日， 宪大出兵合围，延等惧，遽出突走，因往攻郯。帝让之曰：“闲欲先赴郯者，以其不意故耳。今既奔走，贼计已立，围岂可解乎！”延等至郯，果不能克，而董宪遂拔兰陵，杀贲休。延等往来要击宪别将于彭城、郯、邳之闲，战或日数合，颇有克获。帝以延轻敌深入，数以书诫之。（6）及庞萌反，攻杀楚郡太守，引军袭败延，延走，北渡泗水，破舟楫，坏津梁，仅而得免。（7）帝自将而东，征延与大司马吴汉、汉忠将军王常、前将军王梁、捕虏将军马武、讨虏将军王霸等会任城，讨庞萌于桃乡，又并从征董宪于昌虑，皆破平之。6年春，遣屯长安。注1：蕲，县名，属沛郡，有大泽乡。蕲音机。注2：留，县名，属楚国，故城在今徐州沛县东南。注3：西防，县名，春秋时宋之西防城，故城在今宋州单父县北。PG559。注4：前书有贲赫，音肥。今有此姓，贲音奔。注5：捣，击也。 东观记作“击”字。注6：东观记载延上疏辞曰：“臣幸得受干戈，诛逆虏，奉职未称，久留天诛，常恐污辱名号，不及等伦。天下平定以后，曾无尺寸可数，不得预竹帛之编。明诏深闵，儆戒备具，每事奉循诏命，必不敢为国之忧也。”注7：东观记、续汉书皆云萌攻延，延与战，破之。诏书劳延曰：“庞萌一夜反叛，相去不远，营壁不坚，殆令人齿欲相击，而将军有不可动之节，吾甚美之。”此传言“仅而得免”，与彼不同。9年，隗嚣死，延西击街泉、略阳、清水诸屯聚，皆定。（1）注1：街泉、略阳、清水三县，皆属天水郡。11年，与中郎将来歙攻河池，未克，以病引还，拜为左冯翊，将军如故。（1）13年，增封定食10000户。15年，薨于位。注1：续汉书曰：“视事4年，人敬其威信。”子扶嗣。扶卒，子侧嗣。永平13年，坐与舅王平谋反，伏诛，国除。永初7年，邓太后绍封延曾孙恢为芦亭侯。（1）恢卒，子遂嗣。注1：东观记作“卢亭”。PG560。陈俊字子昭，南阳西鄂人也。（1）少为郡吏，更始立，以宗室刘嘉为太常将军，俊为长史。光武徇河北，嘉遗书荐俊，光武以为安集掾。（2）注1：江夏郡有鄂，故此加“西”也，故城在今邓州向城县 南也。 注2：东观记曰：“俊初调补曲阳长，上曰：‘欲与君为左右，小县何足贪乎？’俊即拜，解印绶，上以为安集掾。”从击铜马于清阳，进至满蒲阳，拜强弩将军。一。与五校战于安次，俊下马，手接短兵，所向必破，追奔20余里，斩其渠帅而还。光武望而叹曰：战将尽如是，岂有忧哉！五校引退入渔阳，所过虏掠。俊言于光武曰：宜令轻骑出贼前，使百姓各自坚壁，以绝其食，可不战而殄也。光武然之，遣俊将轻骑驰出贼前。视人保壁坚完者，敕令固守；放散在野者，因掠取之。贼至无所得，遂散败。及军还，光武谓俊曰：困此虏者，将军策也。及即位，封俊为列侯。注一，华峤书曰：拜为强弩偏将军，赐绛衣900领，以衣中坚同心士。建武2年春，攻匡贼，下四县，一，更封新处侯。二。引击顿丘，降三城。三。其秋，大司马吴汉承制拜俊为强弩大将军，别击金门、白马贼于河内，皆破之。四。4年，转徇汝阳及项，又拔南武阳。五。是时太山豪杰多拥觽与张步连兵，吴汉言于帝曰：非陈俊莫能定此郡。于 PG 561 是拜俊太山太守，行大将军事。张步闻之，遣其将击俊，战于嬴下，六，俊大破之，追至济南，收得印绶90余，七，稍攻下诸县，遂定太山。5年，与建威大将军耿弇共破张步。事在弇传。注一，匡贼即匡城县贼也。 东观记作匡城贼。匡城，古匡邑也， 故城在今滑州匡城县南。注二，新处，县名，属中山国。注三，顿丘，县名，属东郡，故城在今魏州顿丘县北阴安城是也。注四，金门、白马并山名，在今洛州福昌县西南，有金门白 马水。 盖贼起于二山，因以为名。注五，南武阳，县名，属太山郡，故城在今沂州费县西。注六，续汉书曰：嬴，县名，属太山郡。嬴音盈。注七，步时拟私封爵人之印绶。时琅邪未平，乃徙俊为琅邪太守，领将军如故。齐地素闻俊名，入界，盗贼皆解散。俊将兵击董宪于赣榆，一，进破朐贼孙阳，平之。8年，张步叛，还琅邪，俊追讨，斩之。帝美其功，诏俊得专征青、徐。二。俊抚贫弱，表有义，检制军吏，不得与郡县相干，百姓歌之。数上书自请，愿奋击陇、蜀。诏报曰：东州新平，大将军之功也。负海猾夏，盗贼之处，国家以为重忧，且勉镇抚之。注一，赣榆，县名，属东海郡。赣音贡。注二，华峤书曰：赐俊玺书曰：将军元勋大著，威震青、徐，两州有警，得专征之。13年，增邑，定封祝阿侯。一。PG 562。明年，征奉朝请。23年卒。注一，祝阿，县名，属平原郡。子浮嗣，徙封蕲春侯。一。浮卒，子专诸嗣。专诸卒，子笃嗣。注一，蕲春，今蕲州县也。 东观记曰：诏书以 祝阿益济南国，故徙浮封蕲春侯。蕲音祈。臧宫字君翁，颍川郏人也。一。少为县亭长、游徼，二，后率宾客入下江兵中为校尉，因从光武征战，诸将多称其勇。光武察宫勤力少言，甚亲纳之。及至河北，以为偏将军，从破腢贼，数陷陈却敌。注一，郏，县名，今汝州郏城县也。注二，续汉书曰：每10里一亭，亭有长，以禁盗贼。每乡有游徼，掌循禁奸盗也。光武即位，以为侍中、骑都尉。建武2年，封成安侯。一。明年，将突骑与征虏将军祭遵击更始将左防、韦颜，二，于沮涅阳、郦，悉降之。5年，将兵徇江夏，击代乡、钟武、竹里，皆下之。三。帝使太中大夫，四，持节拜宫为辅威将军。7年，更封期思侯。五。击梁郡、济阴，皆平之。注一：成安，县名，属颍川郡。PG 563。注二：华峤书韦字作韩。注三：钟武，县名，属江夏郡，故城在今申州钟山县西南。注四：华峤书曰使张明也。注五：期思，县名，属汝南郡，故城在今光州固始县西北。11年，将兵至中卢，屯骆越。一。是时公孙述将田戎、任 满与征南大将军岑彭相拒于荆门， 彭等战数不利，越人谋畔从蜀。宫兵少，力不能制。会属县送委输车数百乘至，宫夜使锯 断城门限， 令车声回转出入至旦。越人候伺者闻车声不绝，而 门限断， 相告以汉兵大至。其渠帅乃奉牛酒以劳军营。宫陈兵大会，击牛酾酒，飨赐慰纳之，三。越人由是遂安。注一：中卢，县名，属南郡，故城在今襄州阳县南。盖骆越人徙于此，因以为名。注二：酾音所宜反。说文曰：下酒也。诗注曰：以筐曰酾也。宫与岑彭等破荆门，别至垂鹊山，通道出秭归，至江州。岑彭下巴郡，使宫将降卒5万，从涪水上平曲。 公孙述将延岑 盛兵于沅沈水，一。时宫觿多食少，转输不至，而降者皆欲散畔，郡邑复更保聚，观望成败。宫欲引还，恐为所反。 二。会 帝遣谒者将兵诣岑彭，有马700匹，宫矫制取以自益，晨夜进兵，多张旗帜，登山鼓噪，右步左骑，挟船而引，呼声动山谷。岑不意汉军卒至，登山望之，大震恐。宫因从击，大破之。斩首溺死者万余人，水为之浊流。延岑奔成都，其觿悉降，尽获其兵马珍宝。 三。自是乘胜追北， 降者以10万数。四。PG 564。注一：沅沈水出广汉，解见光武纪。注二：反音翻。注三：华峤书曰：上玺书劳宫，赐吏士绛缣6000匹。注四：人好阳而恶阴，北方幽阴之地，故军败者皆谓之北。史记乐书曰：北者，败也。而近代音北为背，失其指矣。军至平阳乡，蜀将王元举觿降。进拔挠竹，破涪城，斩公孙述弟恢，复攻拔繁、郫。一。前后收得节五，印绶1800。 是 时大司马吴汉亦乘胜进营逼成都。宫连屠大城，兵马旌旗甚盛，乃乘兵入小雒郭门，历成都城下，二。至吴汉营，饮酒高会。汉见之甚欢，谓宫曰：将军向者经虏城下，震扬威灵，风行电照。然穷寇难量，还营愿从它道矣。宫不从，复路而归，贼亦不敢近之。进军咸门，三。与吴汉并灭公孙述。注一：繁，县名，属蜀郡。繁，江名，因以为县名，故城在今益州新繁县北。郫，县名，属蜀郡，故城在今益州郫县北。郫音皮。注二，张载注《蜀都赋》云：汉武帝元鼎3年，立成都郭18 门。 小雒郭门盖其数焉。注三，成都北面东头门。帝以蜀地新定，拜宫为广汉太守。13年，增邑，更封酂 侯。 15年，征还京师，以列侯奉朝请，定封朗陵侯。（一）18年，拜太中大夫。注一，朗陵，县名，属汝南郡，故城在今豫州朗山县西南。PG 565。19年，妖巫维汜弟子单臣、傅镇等，复妖言相聚，入原武城，（一）劫吏人，自称将军。于是遣宫将北军及黎阳营数千人围之。贼谷食多，数攻不下，士卒死伤。帝召公卿诸侯王问方略，皆曰：宜重其购赏。时显宗为东海王，独对曰：妖巫相劫，埶无久立，其中必有悔欲亡者。 但周边急， 不得走耳。宜小挺缓，（两）令得逃亡，逃亡则一亭长足以禽矣。帝然之，即敕宫撤围缓贼，贼悉分散，遂斩臣、镇等。宫还，迁城门校尉，复转左中郎将。击武溪贼，至江陵，降之。 （三） 注一，维或作缑。注二，挺，解也。注三，武溪，水名，在今辰州卢溪县。宫以谨信质朴，故常见任用。后匈奴饥疫，自相分争，帝以问宫，宫曰：愿得5000骑以立功。帝笑曰：常胜之家， 难与 虑敌，吾方自思之。27人，宫乃与杨虚侯马武上书曰：匈奴贪利，无有礼信，穷则稽首，安则侵盗，缘边被其毒痛，中国忧其抵突。（一）虏今人畜疫死，旱蝗赤地，（二）疫困之力，不当中国一郡。万里死命，县在陛下。福不再来，时或易失，（三）岂宜固守文德而堕武事乎？今命将临塞，厚县购赏，喻告高句骊、乌桓、鲜卑攻其左，发河西四郡、（四）天水、陇西羌胡击其右。如此，北虏之灭，不过数年。臣恐陛下仁恩不忍， 谋臣狐疑， 令万世刻石之功不立于圣世。诏报曰：《黄石公记》曰：柔能制刚，弱能制强。（五）柔者德也，刚者贼也，弱者仁之助也，强者怨之归也。故曰：有德之君，以所乐乐人；无德之君，以所乐乐身。乐人者其乐长，乐身者不久而亡。舍近谋远者，劳而无功；舍远谋近者，逸而有终。逸政多忠臣，PG 566，劳政多乱人。故曰：务广地者荒，务广德者强。有其有者安，贪人有者残。残灭之政，虽成必败。今国无善政，灾变不息，（六）百姓惊惶，人不自保，而复欲远事边外乎？孔子曰：吾恐季孙之忧，不在颛臾。（七）且北狄尚强，而屯田警备传闻之事，恒 多失实。 八。诚能举天下之半以灭大寇，岂非至愿？苟非其时，不如息 人。 自是诸将莫敢言兵事者。注一：抵，触也。注二：赤地，言在地之物皆尽。说苑曰：晋平公时，赤地千里。注三：左传曰：大福不再。 蒯通曰： 时者难遇而易失也。注四：谓张掖、酒泉、武威、金城也。注五：即张良于下邳圯所见老父出一编书者。注六：左传曰：国无善政，则自取谪于日月之灾。注七：颛臾，鲁附庸之国。鲁卿季氏贪其土地，欲伐而兼之。时孔子弟子冉有仕于季氏，孔子责之。冉有曰：今夫颛臾固而近季氏之邑，今不取，恐为子孙之忧。孔子曰：吾恐季孙之忧，不在颛臾，而在萧墙之内也。注八：公羊传曰：见者异辞，闻者异辞，传闻者异辞。宫永平元年卒，谥曰愍侯。子信嗣。信卒，子震嗣。震卒，子松嗣。元初4年，与母别居，国除。永宁元年，邓太后绍封松弟由为朗陵侯。论曰：中兴之业，诚艰难也。然敌无秦、项之强，人资附汉之思，虽怀玺纡绂，跨陵州县，一，殊名诡号，千队为腢，尚PG567。未足以为比功上烈也。至于山西既定，威临天下，二，戎羯丧其精胆，腢帅贾其余壮，三，斯诚雄心尚武之几，先志玩兵之日。四。臧宫、马武之徒，抚鸣剑而抵掌，志驰于伊吾之北矣。五。光武审黄石，存包桑，六，闭玉门以谢西域之质，卑词币以礼匈奴 之使， 七，其意防盖已弘深。岂其颠沛平城之围，忍伤黥王之陈乎？八。注一：玺，解见光武纪。白虎通曰：天子朱绂，诸侯赤绂，上广1尺，下广2尺，法天一地二也，长3尺，法天地人也。董巴舆服志曰：古者上下皆有绂，所以殊贵贱也。自五霸递兴，以绂非兵服，于是去绂也。注二：谓诛隗嚣、公孙述。注三：羯本匈奴别部，分散居于上党、武乡、羯室，因号羯胡。此总谓戎夷耳，不指于羯也。左传曰：欲勇者，贾余余勇。注四：几，会也。玩，习也。先志者，乘胜之志也。注五：屈原曰：抚长剑兮玉珥。曹植结交篇曰：利剑 鸣手中。 说文曰：抵，侧击也。注六：周易否卦九五曰：其亡其亡，系于包桑。言圣人居天位，不可以安，常自危惧，乃是系于包桑也。包，本也，系于桑本，言其固也。注七：西域传曰：建武21年，西域18国俱遣子弟入侍，天子以中国初定，皆还其侍子。匈奴传曰：建武28年，匈奴遣使诣阙贡马及裘，乞和亲。帝报曰：单于国内虚耗，贡物裁以通礼，何必马裘？今赠缯500匹，斩马一。是卑辞币礼也。注八：平城，县名，今云州定襄县。高祖7年，击韩王信，PG568。至平城，被匈奴围，7日乃解。12年，高祖亲击淮南王黥布，在陈为流矢所中。颠沛，狼狈也。颠音丁千反。赞曰：吴公鸷强，实为龙骧。一。电扫腢孽，风行巴、梁。虎牙猛力，功立睢阳。宫、俊休休，是亦鹰扬。二。注一：战国策曰：廉颇为人，勇鸷而爱士。白起视瞻不转者，执志强也。骧，举也。若龙之举，言其威盛。邹阳曰：“神龙骧首奋翼，则浮云出流。”注二：诗曰：“良士休休。”又曰：“惟师尚父，时惟鹰扬。”PG 569。后汉书卷19，耿弇列传第9。弟国，国子秉，秉弟夔，国弟子恭。耿弇字伯昭，扶风茂陵人也。其先武帝时，以吏2000石自巨鹿徙焉。一，父况，字侠游，以明经为郎，与王莽从弟伋共学老子于安丘先生，二，后为朔调连率。三，弇少好学，习父业。四，常见郡尉试骑士，建旗鼓，肄驰射，由是好将帅之事。五。注一：武帝时，徙吏2000石高赀富人及豪杰并兼之家于诸陵也。注二：嵇康圣贤高士传曰“安丘望之字仲都，京兆长陵人。少持老子经，恬净不求进宦，号曰安丘丈人。成帝闻，欲见之，望之辞不肯见，为巫医于人间”也。注三：王莽改上谷郡曰朔调，守曰连率。注四：袁山松书曰：“弇少学诗、礼，明锐有权谋。”注五：汉官仪曰：“岁终郡试之时，讲武勒兵，因以校猎，简其材力也。”及王莽败，更始立，诸将略地者，前后多擅威权，辄改易守令。况自以莽之所置，怀不自安。时弇年21，乃辞况 PG 570。奉奏诣更始，因赍贡献，以求自固之宜。及至宋子，会王郎诈称成帝子子舆，起兵邯郸，弇从吏孙仓、韂包于道共谋曰：“刘子舆成帝正统，舍此不归，远行安之？”弇按剑曰：“子舆弊贼，卒为降虏耳。我至长安，与国家陈渔阳、上谷兵马之用，还出太原、代郡，反复数十日，归发突骑以辚乌合之觿，一，如摧枯折腐耳。观公等不识去就，族灭不久也。”仓、包不从，遂亡降王郎。注一：辚，轹也，音力刃反。弇道闻光武在卢奴，乃驰北上谒，光武留署门下吏。弇因说护军朱祐，求归发兵，以定邯郸。光武笑曰：“小儿曹乃有大意哉！”因数召见加恩慰。一，弇因从光武北至蓟。闻邯郸兵方到，光武将欲南归，召官属计议。弇曰：“今兵从南来，不可南行。渔阳太守彭宠，公之邑人；二，上谷太守，即弇父也。发此两郡，控弦万骑，邯郸不足虑也。”光武官属腹心皆不肯，曰：“死尚南首，奈何北行入囊中？” 三，光武指弇曰： “是我北道主人也。”会蓟中乱，四，光武遂南驰，官属各分散。弇走昌平就况，五，因说况使寇恂东约彭宠，各发突骑2000匹，步兵1000人。弇与景丹、寇恂及渔阳兵合军而南，所过击斩王郎大将、九卿、校尉以下400余级，得印绶125，节二，斩首30000级，定涿郡、中山、巨鹿、清河、河间凡22县，遂及光武于广阿。是时光武方攻王郎，传言二郡兵为邯郸来，觿皆恐。既而悉诣营上谒。光武见弇等，说，曰：“当与渔阳、上谷士大夫共此大功。” 乃皆以为 偏将军，使还领其兵。加况大将军、兴义侯，得自置偏心。弇等遂从拔邯郸。PG 571。注一：续汉书曰“弇还檄与况，陈上功德，自嫌年少，恐不见信，宜自来。况得檄立发，至昌平见上”也。注二：宠，南阳宛人也。注三：渔阳、上谷北接塞垣，至彼路穷，如入囊也。注四：续汉书曰“弇归，主人食未已，蓟中扰乱，上驾出南城门，颇遮绝辎重，城中相掠。弇既与上相失，以马与城门亭长，乃得出”也。注五：昌平，县名，属上谷郡，今幽州县，故城在县东也。时更始征代郡太守赵永，而况劝永不应召，令诣于光武。光武遣永复郡。永北还，而代令张晔据城反畔，乃招迎匈奴、乌桓以为援助。光武以弇弟舒为复胡将军，使击晔，破之。永 乃得复郡。时五校贼20余万北寇上谷，况与舒连击破之，贼皆退走。更始见光武威声日盛，君臣疑虑，乃遣使立光武为萧王，令罢兵与诸将有功者还长安。遣苗曾为幽州牧，韦顺为上谷太守，蔡充为渔阳太守，并北之部。时光武居邯郸宫，昼卧温明殿。（1）弇入造默下请闲，因说曰：今更始失政，君臣淫乱，诸将擅命于畿内，贵戚纵横于都内。（2）天子之命，不出城门，所在牧守，辄自迁易，百姓不知所从，士人莫敢自安。虏掠财物，劫掠妇女，怀金玉者，至不生归。元元叩心，更思莽朝。又铜马、赤眉之属数十辈，辈数十百万，圣公不能办也。（3）其败不久。公首事南阳，破百万之军；今定河北，北据天府之地。（4）以义征伐，发号回应，天下可传檄而定。天下至重，不可令它姓得之。闻使者从西方来，欲罢兵，不可从也。今吏士死亡者多，弇愿归幽州，益发精兵，以集其大计。光武大说，（5）乃拜弇为大将军，与吴汉北发幽州10郡兵。弇到 pg572 上谷，收韦顺、蔡充斩之；汉亦诛苗曾。于是悉发幽州兵，引而南，从光武击破铜马、高湖、赤眉、青犊，又追尤来、大枪、五幡于元氏，弇常将精骑为军锋，辄破走之。光武乘胜战慎顺水上，虏危急，殊死战。时军士疲弊，遂大败奔还，壁范阳，数日乃振，（6）贼亦退去，从追至容城、小广阳、安次，连战破之。（7）光武还蓟，复遣弇与吴汉、景丹、盖延、朱祐、邳彤、耿纯、刘植、岑彭、祭遵、坚镡、王霸、陈俊、马武13将军追贼至潞东，及平谷，（8）再战，斩首13000余级，遂穷追于右北平无终、土垠之闲，（9）至浚俊靡而还。 （10） 贼散入辽西、辽东，或为乌桓、貊人所钞击，略尽。注1：汉赵王如意之殿也，故基在今洺州邯郸县内。注2：更始传曰：李轶、朱鲔擅命山东，王匡、张卬横暴三辅。注3：办犹成也，音蒲苋反。注4：前书曰：关中所谓金城天府。弇以河北富饶，故以喻焉。注5：续汉书曰：光武初见弇言，起坐曰：卿失言，我斩卿！弇曰：大王哀厚弇如父子，故披赤心为大王陈事。上曰：我戏卿耳。注6：壁谓筑垒壁也。注7：容城，县名，属涿郡，故城在今易州道乃县也。广阳国有广阳县，故曰小广阳，及安次，县名，并在今幽州也。注8：平谷，解见光武纪。注9：无终、土垠并县名，属右北平郡。无终故城在今渔阳县。土垠故城在今平州西南。垠音银。注10：浚俊靡，县名，属右北平，故城在今渔阳县北。pg573 靡音麻。光武即位，拜弇为建威大将军。与骠骑大将军景丹、强弩将军陈俊攻厌新贼于敖仓，皆破降之。建武2年，更封好畤侯，食好畤、美阳二县。 3年， 延岑自武关出攻南阳，下数城。 穰人 杜弘率其觽以从岑。弇与岑等战于穰，大破之，斩首3000余级，生获其将士5000余人，得印绶300。杜弘降，岑与数骑遁走东阳。弇从幸舂陵，因见自请北收上谷兵未发者，定彭宠于渔阳，取张丰于涿郡，还收富平、获索，东攻张步，以平齐地。帝壮其意，乃许之。4年，诏弇进攻渔阳。弇以父据上谷，本与彭宠同功，又兄弟无在京师者，自疑，不敢独进，上书求诣洛阳。诏报曰：将军出身举宗为国，所向陷敌，功所尤著，何嫌何疑，而欲求征？且与王常共屯涿郡，勉思方略。况闻弇求征，亦不自安，遣舒弟国入侍。帝善之，进封况为隃麋侯。（1）乃命弇与建义大将军朱祐、汉忠将军王常等击望都、故安西山贼10余营，皆破之。两，时征虏将军祭遵屯良乡，三，骁骑将车刘喜屯阳乡，四，以拒彭宠。宠遣弟纯将匈奴2000余骑，宠自引兵数万，分为两道以击遵、喜。胡骑经军都，五，舒袭破其觿，斩匈奴两王，宠乃退走。况复与舒攻宠，取军都。5年，宠死，天子嘉况功，使光禄大夫持节迎况，六，赐甲第，奉朝请。封舒为牟平侯。遣弇与吴汉击富平、获索贼于平原，大破之，降者4万余人。注一，隃麋，县名，属右扶风，故城在今陇州阳县东南。隃音逾。注二，望都，县名，属中山国。尧母庆都山在南，故以名焉。PG 574。故城在今定州唐县东北。故安，县名，故城在今易州易县东南。注三，良乡，县名，属涿郡。注四，阳乡，县名，属涿郡，故城在今幽州故安县西北。注五，军都，县，属广阳郡，有军都山，在西北，今幽州昌平县。注六，袁山松书曰：使光禄大夫樊宏诏况曰：惟况功大，不宜监察从事。边郡寒苦，不足久居。其诣行在所。因诏弇进讨张步。弇悉收集降卒，结部曲，置将吏，率骑都尉刘歆、 泰山太守陈俊引兵而东，从朝阳桥济河以度。一，张步闻之，乃使其大将军费邑军历下，二，又分兵屯祝阿，三，别于泰山钟城列营数十以侍弇。弇度河先击祝阿，自旦攻城，日未中而拔之，故开围一角，令其觿得奔归钟城。钟城人闻祝阿已溃，大恐惧，遂空壁亡去。费邑分遣弟敢守巨里。四，弇进兵先胁巨里，使多伐树木，扬言以填塞坑爎。数日，有降者言邑闻弇欲攻巨里，谋来救之。弇乃严令军中趣修攻具，宣敕诸部，后3日当悉力攻巨里城。阴缓生口，令得亡归。归者以弇期告邑，邑至日果自将精兵3万余人来救之。弇喜，谓诸将曰：吾所以修攻具者，欲诱致邑耳。今来，适其所求也。即分3000人守巨里，自行精兵上冈阪，五，乘高合战，大破之，临陈斩邑。既而收首级以示巨里城中，城中凶惧，六，费敢悉觿亡归张步。弇复收其积聚，纵兵击诸未下者，平40余营，遂定济南。注一，朝阳，县名，属济南郡，在朝水之阳。今朝城在济水北，有漯河，在今齐州临济县东。注二，历下城在今齐州历城县也。PG 575。注三，祝阿，今齐州县也，故城在今山茌县东北。注四，巨里，聚名也，一名巨合城，在今齐州全节县东南也。注五，尔雅曰：山脊曰冈，坡者曰阪。注六，凶，恐惧声，音呼勇反。时张步都剧，使其弟蓝将精兵2万守西安，一，诸郡太守合万余人守临淄，相去40里。弇进军画中，二，居二城之闲。弇视西安城小而坚，且蓝兵又精，临淄名虽大而实易攻，乃敕诸校会，三，后5日攻西安。蓝闻之，晨夜儆守。至期夜半，弇敕诸将皆蓐食，四，会明至临淄城。护军荀梁等争之，以为宜速攻西安。弇曰：不然。西安闻吾欲攻之，日夜为备；临淄出不意而至，必惊扰，吾攻之1日必拔。拔临淄即西安孤，张蓝与步隔绝，必复亡去，所谓击一而得二者也。若先攻西安，不卒下，顿兵坚城，死伤必多。纵能拔之，蓝引军还奔临淄，并兵合埶，观人虚实，吾深入敌地，后无转输，旬月日之闲，不战而困。诸君之言，未见其宜。遂攻临淄，半日拔之，入据其城。 张蓝闻之大惧， 遂将其觿亡归剧。注一，西安，县名，属齐郡，故城今青州临淄县西北。注二，画中，邑名也。画音胡麦反。故城在今西安城东南。有澅水，因名焉。注三，会犹集也。注四，前书音义曰：未起而没蓐中食也。弇乃令军中无得妄掠剧下，须张步至乃取之，以激怒步。PG 576。步闻大笑曰：以尤来、大彤10余万觿，吾皆即其营而破之。今大耿兵少于彼，一，又皆疲劳，何足惧乎？ 乃与 三弟蓝、弘、寿及故大彤渠率重异等兵，二，号20万，至临淄大城东，将攻弇。三，弇先出淄水上，与重异遇，突骑欲纵，弇恐挫其锋，令步不敢进，故示弱以盛其气，乃引归小城，陈兵于内。四，步气盛，直攻弇营，与刘歆等合战，弇升王宫坏台望之，五，视歆等锋交， 乃自引精兵以横 突步陈于东城下，大破之。飞矢中弇股，以佩 刀截之， 左右无知者。至暮罢。弇明旦复勒兵出。是时帝在鲁，闻弇为步所攻，自往救之，未至。陈俊谓弇曰：“剧虏兵盛，可且闭营休士，以须上来。”弇曰：“乘舆且到，臣子当击牛酾酒以待百官，反欲以贼虏遗君父邪？” 乃出 兵大战，自旦及昏，复大破之，杀伤无数，城中沟寮皆满。弇知步困将退，豫置左右翼为伏以待之。六，人定时，步果引去，伏兵起纵击，追至钜昧水上，七，八九十里僵尸相属，收得辎重2000余两。步还剧，兄弟各分兵散去。注一：弇，况之长子，故呼为大耿。注二：重，姓；异，名。注三：袁山松书曰：弇上书曰：“臣据临淄，深堑高垒，张步从剧县来攻，疲劳饥渴。欲进，诱而攻之；欲去，随而击之。臣依营而战，精锐百倍，以逸待劳，以实击虚，旬日之闲，步首可获。”上是其计也。注四：伏琛齐地记曰：“小城内有汉景王祠。”注五：临淄本齐国所都，即齐王宫，中有坏台也。 东观记作 环台。注六：两旁伏兵，如鸟之翼。PG577。注七：钜昧，水名，一名巨洋水，在今青州寿光县西。后数日，车驾至临淄自劳军，腢臣大会。帝谓弇曰：“昔韩信破历下以开基，一，今将军攻祝阿以发迹，此皆齐之西界，功足相方。而韩信袭击已降，二，将军独拔勍敌，其功乃难于信也。又田横亨郦生，及田横降，高帝诏韂尉不听为仇。三，张步前亦杀伏隆，若步来归命，吾当诏大司徒释其怨，四，又事尤相类也。将军前在南阳建此大策，五，常以为落落难合，六，有志者事竟成也！”弇因复追步，步奔平寿，七，乃肉袒负斧锧于军门。八，弇传步诣行在所，而勒兵入据其城。树12郡旗鼓，九，令步兵各以郡人诣旗下，觿尚10余万，辎重7000余两，皆罢遣归乡里。弇复引兵至城阳，降五校余党，10，齐地悉平。振旅还京师。注一：前书曰，齐屯兵于历下以备汉，信击破之。注二：前书曰，郦食其说齐王田广，广降之，乃与食其纵酒，罢守备。韩信闻齐已降，欲止，蒯通说信令击之。食其音异基也。注三：前书曰，齐既破，横走居海岛，高帝召之。横曰：“臣亨陛下之使郦食其，今闻其弟商为韂尉，臣恐惧，不敢奉诏。”高帝诏郦商曰：“横即至，敢动者族之。”注四：大司徒伏湛，即隆之父。注五：谓弇从帝幸舂陵时，请收上谷兵定彭宠，取张丰，平张步等。注六：落落犹疏阔也。注七：平寿，县名，属北海郡，故城在今青州北海县。PG578。注八：锧，鍖也。示必死。鍖音竹林反。注九：东观记曰：弇凡平城阳、琅邪、高密、胶东、东莱、北海、齐、千乘、济南、平原、泰山、临淄等郡。注10：祝阿余党也。6年，西拒隗嚣，屯兵于漆。一。8年，从上陇。明年，与中郎将 来歙分部徇安定、 北地诸营保，皆下之。注一：漆，县名，属右扶风，故城在今幽豳州新平县也，漆水在西。弇凡所平郡46，屠城300，未常尝挫折。12年，况疾病，乘舆数自临幸。复以国弟广、举并为中郎将。弇兄弟六人皆垂青紫，省侍医药，当代以为荣。及况卒，谥烈侯，少子霸袭况爵。13年，增弇户邑，上大将军印绶，一，罢，以列侯奉朝请。每有四方异议，辄召入问筹策。年56，永平元年卒，谥曰愍侯。注一：上音时掌反。子忠嗣。忠以骑都尉击匈奴于天山，有功。忠卒，子冯嗣。冯卒，子良嗣，一名无禁。延光中，尚安帝妹濮阳长公主，位至侍中。良卒，子协嗣。隃麋侯霸卒，子文金嗣。文金卒，子喜嗣。喜卒，子显嗣，为羽林左监。显卒，子援嗣。尚桓帝妹长社公主，为河阳东太守。后曹操诛耿氏，PG579，唯援孙弘存焉。一。注一：决录注云援字伯绪，官至河东太守也。牟平侯舒卒，子袭嗣。尚显宗女隆虑公主。袭卒，子宝嗣。宝女弟为清河孝王妃。及安帝立，尊孝王，母为孝德皇后，以妃为甘园大贵人。帝宝元舅之重，使监羽林左车骑，位至大将军。而附事内宠，与中常侍樊丰、帝乳母王圣等谮废皇太子为济阴王，及排陷太尉杨震，议者怨之。宝弟子承袭公主爵为林虑侯，一，位至侍中。安帝崩，阎太后以宝等阿附嬖幸，共为不道，策免宝及承，皆贬爵为亭侯，遣就国。宝于道自杀，国除。二。大贵人数为耿氏请，阳嘉3年，顺帝遂诏绍封宝子箕牟平侯，为侍中。以恒为阳亭侯，承为羽林中郎将。其后贵人薨，大将军梁冀从承求贵人珍玩，不能得，冀怒，风有司奏夺其封。承 惶恐， 遂亡匿于穰。数年，冀推迹得之，乃并族其家10余人。注一：林虑即上隆虑也，至此避殇帝讳改焉。注二：决录注曰：宝字君达。论曰：淮阴廷论项王，审料成埶，则知高祖之庙胜矣。一。耿弇决策河北，定计南阳，亦见光武之业成矣。然弇自克拔全齐，而无复尺寸功。夫岂不怀？二。将时之度数，不足以相容乎？ 三世为 将，道家所忌，三，而耿氏累叶以功名自终。将其用兵欲以杀止杀乎？何其独能隆也！注一：淮阴侯韩信也。史记韩信说高祖曰：项王特匹夫之，PG580，勇，妇人之仁也。名虽霸，实失天下心。今大王入关，秋毫无所取，秦人无不欲得大王王秦者。今大王举而东，三秦可传檄而定。于是汉王举兵定三秦。庙胜谓谋兵于庙而胜敌。注二：怀，思也。言岂不思重立大功乎？注三：史记曰：秦使王翦之孙王离击赵。或曰：王离秦之名将，举之必矣。客曰：不然。夫将三代必败，以其杀伐多也，其后受其不祥。国字叔虑，一，建武4年初入侍，光武拜为黄门侍郎，应对左右，帝以为能，迁射声校尉。7年，射声官罢，拜驸马都尉。父况卒，国于次当嗣，上疏以先侯爱少子霸，固自陈让，有诏许焉。后历顿丘、阳翟、上蔡令，所在吏人称之。征为五官中郎将。注一：《东观记》“虑”作“宪”。是时乌桓、鲜卑屡寇外境，国素有筹策，数言边事，帝器之。及匈奴薁鞬日逐王比自立为呼韩邪单于，款塞称藩，愿扞御北虏。事下公卿。议者皆以为天下初定，中国空虚，夷狄情伪难知，不可许。国独曰：“臣以为宜如孝宣故事受之，（一）令 东扞鲜卑，北拒匈奴，率厉四夷，完复边郡，使塞下无晏开之警，（二）万世有安宁之策也。”帝从其议，遂立比为南单于。由是乌桓、鲜卑保塞自守，北虏远遁，中国少事。27年，代冯勤为大司马农。又上言宜置度辽将军、左右校尉，屯五原以防逃亡。永平元年卒官。显宗追思国言，PG 581，后遂置度辽将军、左右校尉，如其议焉。注一：宣帝甘露2年，呼韩邪单于款塞请朝。帝发所过郡2000骑迎之，宠以殊礼，位在诸侯王上，赞谒称臣而不名。注二：晏，晚也。有警急则开门晚也。国二子：秉、夔。秉字伯初，有伟体，腰带8围。博通书记，能说《司马兵法》，尤好将帅之略。以父任为郎，数上言兵事。常以中国虚费，边陲不宁，其患专在匈奴。以战去战，盛王之道。显宗既有志北伐，阴然其言。永平中，召诣省闼，问前后所上便宜方略，拜谒者仆射，遂见亲幸。每公卿会议，常引秉上殿，访以边事，多简帝心。15年，拜驸马都尉。16年，以骑都尉秦彭为副，与奉车都尉窦固等俱伐北匈奴。虏皆奔走，不战而还。17年夏，诏秉与固合兵14000骑，复出白山击车师。车师有后王、前王，前王即后王之子，其廷相去500余里。固以后王道远，山谷深，士卒寒苦，欲攻前王。秉议先赴后王，以为并力根本，则前王自服。固计未决。秉奋身而起曰：“请行前。” 乃上马，引 兵北入，觽军不得已，遂进。并纵兵抄掠，斩首数千级，收马牛10余万头。 后王 安得震怖，从数百骑出迎秉。而固司马苏安欲全功归固，即驰谓安得曰：“汉贵将独有奉车都尉，天子姊貋，（一）爵为通侯，当先降之。”安得乃还，更令其诸将迎秉。秉大怒，被甲上马，麾其精骑径造固壁。言曰：“车师王降，讫今不至，请往枭其首。”固大惊曰：“且止，将败事。”秉厉声曰：“受降如受敌。”遂驰赴之。安得惶恐，走出PG 582 门， 脱帽抱马足降。（二）秉将以诣固。其前王亦归命，遂定车师而还。注一：固尚光武女涅阳公主，明帝姊也。注二：《东观记》曰“脱帽趋抱马稿”也。明年秋，肃宗即位，拜秉征西将军。遣案行凉州边境，劳赐保塞羌胡，进屯酒泉，救戊己校尉。建初元年，拜度辽将军。视事7年，匈奴怀其恩信。征为执金吾，甚见亲重。帝每巡郡国及幸宫观，秉常领禁兵宿韂左右。除三子为郎。章和2年，复拜征西将军，副车骑将军窦宪击北匈奴，大破之。事并见宪传。封秉美阳侯，食邑3000户。秉性勇壮而简易于事，军行常自被甲在前，休止不结营部， 然远斥候， 明要誓，有警，军陈立成，士卒皆乐为死。永元2年，代桓虞为光禄勋。明年夏卒，时年50余。赐以朱棺、玉衣，将作大匠穿頉，假鼓吹，五营骑士300余人送葬。谥曰桓侯。匈奴闻秉卒，举国号哭，或至梨面流血。一。注一：梨即剺字，古通用也。剺，割也，音力私反。长子冲嗣。及窦宪败，以秉窦氏党，国除。冲官至汉阳太守。曾孙纪，少有美名，辟公府，曹操甚敬异之，稍迁少府。纪以操将篡汉，建安23年，与大医令吉丕、一、丞相司直韦况晃晔谋起兵诛操，不克，夷三族。于时衣冠盛门坐纪罹祸灭者觽矣。PG 583。注一：丕或作平。 夔字定公。 少有气决。永元初，为车骑将军窦宪假司马，北击匈奴，转车骑都尉。3年，宪复出河西，以夔为大将军左校尉。将精骑800，出居延塞，直奔北单于廷，于金微山斩阏氏、名王已下5000余级，单于与数骑脱亡，尽获其匈奴珍宝财畜，去塞5000余里而还，自汉出师所未尝至也。 乃封夔粟邑侯。 一。会北单于弟左鹿蠡王于除鞬自立为单于，觽八部2万余人，来居蒲类海上，遣使款塞。以夔为中郎将，持节韂护之。及窦宪败，夔亦免官夺爵土。注一：粟邑，县名，属左冯翊，故城在今同州白水县西北。后复为长水校尉，拜五原太守，迁辽东太守。元兴元年， 貊人寇郡界，夔 追击，斩其渠帅。永初3年，南单于檀反畔，使夔率鲜卑及诸郡兵屯雁门，与车骑将军何熙共击之。熙推夔为先锋，而遣其司马耿溥、刘祉将2000人与夔俱进。到属国故城，单于遣薁鞬日逐王3000余人遮汉兵。 夔自击其左，令鲜卑 攻其右，虏遂败走，追斩1000余级，杀其名王六人，获穹庐车重1000余两，马畜生口甚觽。鲜卑马多羸病，遂畔出塞。夔不能独进，以不穷追，左转云中太守，后迁行度辽将军事。夔勇而有气，数侵陵使匈奴中郎将郑戬。一。元初元年，坐征下狱，以减死论，笞200。建光中，复拜度辽将军。时鲜卑攻杀云中太守成严，围乌桓校尉徐常于马城。二。夔与幽州刺史庞参救之，追虏出塞而还。后坐法免，卒于家。PG 584。注一：音翦。注二：马城，县名，属代郡，故城在今云州定襄县。 秦始皇 初筑城，辄崩坏，其后有马周章驰走，因随马迹起城，故以名焉。恭字伯宗，国弟广之子也。少孤，慷慨多大略，有将帅才。永平17年冬，骑都尉刘张出击车师，请恭为司马，与奉车都尉窦固及从弟驸马都尉秉破降之。始置西域都护、戊己校尉，乃以恭为戊己校尉，屯后王部金蒲城，一，谒者关宠为戊己校尉，屯前王柳中城，二，屯各置数百人。恭至部，移檄乌孙，示汉威德，大昆弥已下皆欢喜，遣使献名马，及奉宣帝时所赐公主博具，三，愿遣子入侍。恭乃发使赍金帛，迎其侍子。注一，金蒲城，车师后王庭也，今庭州蒲昌县城是也。注二，柳中，今西州县。注三，武帝元封中，遣江都王建女细君为公主，嫁与乌孙昆莫，赐乘舆服御，官属侍御数百人，赠送甚盛，盖后宣帝赐以博具也。明年3月，北单于遣左鹿蠡王2万骑击车师。恭遣司马将兵300人救之，道逢匈奴骑多，皆为所殁。匈奴遂破杀后王安得，而攻金蒲城。恭乘城搏战，以毒药傅矢。传语匈奴曰：“汉家箭神，其中疮者必有异。”因发强弩射之。虏中矢者，视创皆沸，遂大惊。会天暴风雨，随雨击之，杀伤甚觽。匈奴震怖，相谓曰：“汉兵神，真可畏也！”遂解去。恭以疏勒城傍PG585。有涧水可固，5月，乃引兵据之。7月，匈奴复来攻恭，恭募先登数千人直驰之，胡骑散走，匈奴遂于城下拥绝涧水。恭于城中穿井15丈不得水，吏士渴乏，笮马粪汁而饮之。一，恭仰叹曰：“闻昔贰师将军拔佩刀刺山，飞泉涌出。二，今汉德神明，岂有穷哉？” 乃整衣服向井再拜， 为吏士祷。有顷，水泉奔出，觽皆称万岁。 乃令吏士扬水以示虏。 三，虏出不意，以为神明，遂引去。注一，笮谓压笮也。注二，贰师，大宛中城名，昔武帝时使李广利伐大宛，期至贰师城，因以为号也。注三，东观记曰：“恭亲自挽笼，于是令士且勿饮，先和泥涂城，并扬示之。”时焉耆、龟兹攻殁都护陈睦，北虏亦围关宠于柳中。会显宗崩，救兵不至，车师复畔，与匈奴共攻恭。恭厉士觽击走之。 后王 夫人先世汉人，常私以虏情告恭，又给以粮饷。数月，食尽穷困，乃煮铠弩，食其筋革。恭与士推诚同死生，故皆无二心，而稍稍死亡，余数十人。单于知恭已困，欲必降之。复遣使招恭曰：“若降者，当封为白屋王，妻以女子。”恭乃诱其使上城，手击杀之，炙诸城上。虏官属望见，号哭而去。单于大怒，更益兵围恭，不能下。初，关宠上书求救，时肃宗新即位，乃诏公卿会议。司空第五伦以为不宜救。司徒鲍昱议曰：“今使人于危难之地，急而弃之，外则纵 蛮夷之 暴，内则伤死难之臣。诚令权时后无边事可也，匈奴如复犯塞为寇，陛下将何以使将？又二部兵人裁各数十，一，匈奴PG586。围之，历旬不下，是其寡弱尽力之暛也。可令敦煌、酒泉太守各将精骑2000，多其幡帜，倍道兼行，以赴其急。匈奴疲极之兵，必不敢当，40日间，足还入塞。”帝然之。 乃遣征西将 军耿秉屯酒泉，行太守事。遣秦彭与谒者王蒙、皇甫援发张掖、酒泉、敦煌三郡及鄯善兵，合7000余人，建初元年正月，会柳中击车师，攻交河城，二，斩首3800级，获生口3000余人，驼驴马牛羊37000头。北虏惊走，车师复降。 三。 注一：二部谓关宠及恭也。注二：前书曰：“车师前王居交河城，河水分流绕城下，故号交河，去长安8150里。”故城在今西州交河县也。注三：东观记曰：车师太子比持訾降。会关宠已殁，蒙等闻之，便欲引兵还。先是恭遣军吏范羌至敦煌迎兵士寒服，羌因随王蒙军俱出塞。羌固请迎恭，诸将不敢前，乃分兵2000人与羌，从山北迎恭，遇大雪丈余，军仅 能至。 城中夜闻兵马声，以为虏来，大惊。羌乃遥呼曰：“我范羌也。汉遣军迎校尉耳。”城中皆称万岁。开门，共相持涕泣。 明日， 遂相随俱归。虏兵追之，且战且行。吏士素饥困，发疏勒时尚有26人，随路死没，3月至玉门，一，唯余13 人。 衣屦穿决，形容枯槁。中郎将郑 觿为恭已下洗沐易衣冠。上疏曰：“耿恭以单兵固守孤城，当匈奴之魔，对数万之觿，连月逾年，心力困尽。凿山为井，煮弩为粮，出于万死无一生之望。前后杀伤丑虏数千百计，卒全忠勇，不为大汉耻。恭之节义，古今未有。宜蒙显爵，以厉将帅。”及恭至洛阳，鲍昱奏恭节过苏武，宜蒙爵赏。于是拜为骑都尉，以恭司马石修为洛阳市丞，张封，PG587，为雍营司马，军吏范羌为共丞，二，余九人皆补羽林。恭母先卒，及还，追行丧制，有诏使五 官中郎将，三，赍牛酒释服。 四。注一：玉门，关名，属敦煌郡，在今沙州。臣贤案：酒泉郡又有玉门县，据东观记曰“至敦煌”，明即玉门关也。注二：共，今韂州共城县。注三：据东观记，马严。注四：夺情不令追服。明年，迁长水校尉。其秋，金城、陇西羌反。恭上疏言方略，诏召入问状， 乃遣恭将五校士3000人， 副车骑将军马防讨西羌。恭屯枹罕，数与羌接战。明年秋，烧当羌降，防还京师，恭留击诸未服者，首虏千余人，获牛羊4万余头，勒姐，一，烧何羌等13种数万人，皆诣恭降。初，恭出陇西，上言：“故安丰侯窦融昔在西州，甚得羌胡腹心。今大鸿胪固，即其子孙。前击白山，功冠三军。宜奉大使，镇抚凉部。令车骑将军防屯军汉阳，以为威重。”由是大忤于防。二。及防还，监营谒者李谭承旨奏恭不忧军事，被诏怨望。坐征下狱，免官归本郡，卒于家。注一：姐音紫，又子也反。注二：忿恭荐窦固夺其权。子溥，为京兆虎牙都尉。一。元初2年，击畔羌于丁奚城，军败，遂殁。诏拜溥子宏、华并为郎。PG588。注一：溥音普。汉官仪曰：京兆虎牙都尉、扶风郡都尉比2000石。以凉州近羌，数犯三辅，将兵护园陵。晔字季遇，顺帝初，为乌桓校尉。（一）时鲜卑寇缘边，杀代郡太守。晔率乌桓及诸郡卒出塞讨击，大破之。鲜卑震怖，数万人诣辽东降。自后频出辄克获，威振北方。迁度辽将军。注一：遇或为过。耿氏自中兴以后迄建安之末，大将军二人，将军九人，卿13人，尚公主三人，列侯19人，中郎将、护羌校尉及刺史、2000石数十百人，遂与汉兴衰云。论曰：余初读苏武传，感其茹毛穷海，不为大汉羞。（一）后览耿恭疏勒之事，喟然不觉涕之无从。嗟哉，义重于生，以至是乎！（二）昔曹子抗质于柯盟，（三）相如申威于河表，（四）盖以决一旦之负，异乎百死之地也。以为二汉当疏高爵，宥10世。（五）而苏君恩不及嗣，恭亦终填牢户。追诵龙蛇之章，以为叹息。（六）注一：苏武，武帝时使匈奴，匈奴乃幽囚武于大窖中，绝不饮食。天雨雪，武卧啮雪，与毛并咽之，数日不死，匈奴以为神。乃徙武北海上无人处，20年乃还也。注二：孟子曰：生者我所欲，义者亦我所欲，二者不可俱，舍生而取义也。注三：曹子，鲁大夫曹刿也。一曰曹沬。史记曰：齐桓公与鲁庄公会于柯而盟，曹沬执匕首劫齐桓公，曰：齐强鲁弱，而 PG 589 大国侵鲁亦已甚矣。今城坏境，君其图之。 桓公乃尽还鲁 之侵地，而与之盟。注四：相如，解见寇恂传也。注五：左传曰：晋范宣子之杀叔向之弟羊舌虎而囚叔向。于是祁奚闻之，见宣子曰：谋而鲜过，惠训不倦者，叔向有焉。犹将10世宥之，以劝能者也。注六：史记曰：晋文公返国，赏从亡者。介之推不言禄，禄亦不及。县书宫门曰：龙欲上天，五蛇为辅。龙已升天，四蛇各入其宇。一蛇独怨，终不见处也。赞曰：好畤经武，能画能兵。往收燕卒，来集汉营。请闲赵殿，酾酒齐城。况、舒率从，亦既有成。国图久策，分此凶狄。（一）秉洽胡情，夔单虏迹。慊慊伯宗，枯泉飞液。注一：谓耿国议立日逐王为南单于，由是鲜卑保塞自守，北虏远遁也。PG 590。后汉书卷20，铫期王霸祭遵列传第10。祭遵从弟肜。铫期字次况，颍川郏人也。长8尺2寸，容貌绝异，矜严有威。父猛，为桂阳太守，卒，期服丧3年，乡里称之。光武略地颍川，闻期志义，召署贼曹掾，（一）从徇蓟。时王郎檄书到蓟，蓟中起兵应郎。光武趋驾出，百姓聚观，喧呼满道，遮路不得行，期骑马奋戟，瞋目大呼左右曰䟆，（二）觿皆披靡。 （三）及至城门， 门已闭，攻之得出。行至信都，以期为裨将，与傅宽、吕晏俱属邓禹。徇傍县，又发房子兵。禹以期为能，独拜偏将军，授兵2000人，宽、晏各数百人。还言其状，光武甚善之。使期别徇真定宋子，攻拔乐阳、藁、肥累。（四）注一：汉官仪曰：东西曹掾比400石，余掾比300石。贼曹，主盗贼之事。注二：周礼：隶仆掌䟆宫中之事。郑觿曰：止行清道也，若今警跸。说文䟆与跸同。注三：披，普彼反。注四：乐阳，县名，属常山郡。藁，今恒州藁城县也，故 PG 580 城在县西。肥累，故肥子国也，汉以为县，故城在今藁城县西 南， 并属真定国。累音力追反。从击王郎将儿宏、刘奉于巨鹿下，（一）期先登陷陈，手杀50余人，被创中额，摄幩帻复战，（二）遂大破之。王郎灭，拜期虎牙大将军。 乃因闲说光武曰： “河北之地，界接边塞，人习兵战，号为精勇。今更始失政，大统危殆，海内无所归往。明公据河山之固，拥精锐之觽，以顺万人思汉之心，则天下谁敢不从？”光武笑曰：“卿欲遂前跸邪？”（三）时铜马数十万觽入清阳、博平，（四）期与诸将迎击之，连战不利，期乃更背水而战，所杀伤甚多。会光武救至，遂大破之，追至馆陶，皆降之。从击青犊、赤眉于射犬，贼袭期辎重，期还击之，手杀伤数十 人， 身被三创，而战方力，（五）遂破走之。注一：儿音五奚反。注二：摄犹正也。注三：唯天子得称警跸。注四：博平，县名，属东郡，在今博州县也。注五：力，苦战也。光武即位，封安成侯，（一）食邑5000户。时檀乡、五楼贼入繁阳、内黄，（二）又魏郡大姓数反复，而更始将卓京（三）谋欲相率反邺城。帝以期为魏郡太守，行大将军事。期发郡兵击卓京，破之，斩首600余级。京亡入山，追斩其将校数十人，获京妻子。进击繁阳、内黄，复斩数百级，郡界清平。督盗贼李熊，邺中之豪，而熊弟陆谋欲反城迎檀乡。（四）或以告期，期不应，告者三四，PG 592。期乃召问熊。熊叩头首服，愿与老母俱就死。期曰：“为吏傥不若为贼乐者，可归与老母往就陆也。”（五）使吏送出城。熊行求得陆，将诣邺城西门。陆不胜愧感，自杀以谢期。期嗟叹，以礼葬之，而还熊故职。于是郡中服其威信。注一：安成，县名，属汝南郡，故城在今豫州汝阳县东南也。注二：繁阳，县名，故城在今相州内黄县东北。内黄故城在西北。注三：京或作“原”。注四：反音翻。注五：必以在城中为吏不如为贼之乐，即任将母往就弟。建武5年，行幸魏郡，以期为太中大夫。从还洛阳，又拜韂尉。期重于信义，自为将，有所降下，未尝虏掠。及在朝廷，忧国爱主，其有不得于心，必犯颜谏诤。帝尝轻与期门近出，（一）期顿首车前曰：“臣闻古今之戒，变生不意，诚不愿陛下微行数出。”帝为之回舆而还。10年卒，（二）帝亲临襚敛，赠以韂尉、安成侯印绶，谥曰忠侯。注一：前书，武帝将出，必与北地良家子期于殿门，故曰“期门”。注二：东观记曰：期疾病，使使者存问，加赐医药甚厚。其母问期当封何子，期言受国家恩深，常臱负，如死，不知当何以报国，何，PG 593，宜封子也。上甚怜之。子丹嗣。复封丹弟统为建平侯。（一）后徙封丹葛陵侯。（二）丹卒，子舒嗣。舒卒，子羽嗣。羽卒，子蔡嗣。注一：建平，县名，属沛郡，故城在今亳州酇县西北，一名 马头城。 注二：葛陵，县名，故城在汝南，故鲖阳县也。王霸字元伯，颍川颍阳人也。世好文法，（一）父为郡决曹掾，（二）霸亦少为狱吏。常慷慨不乐吏职，其父奇之，遣西学长安。汉兵起，光武过颍阳，霸率宾客上谒，曰：“将军兴义兵，窃不自知量，贪慕威德，愿充行伍。”光武曰：“梦想贤士，共成功业，岂有二哉？”遂从击破王寻、王邑于昆阳，还休乡里。注一：东观记曰：“祖父为诏狱丞。”注二：汉旧仪：“决曹，主罪法事。”及光武为司隶校尉，道过颍阳，霸请其父，愿从。父曰：“吾老矣，不任军旅，汝往，勉之！”霸从至洛阳。及光武为大司马，以霸为功曹令史，从渡河北。宾客从霸者数十人，稍稍引去。光武谓霸曰：“颍川从我者皆逝，而子独留。努力！疾风知劲草。”及王郎起，光武在蓟，郎移檄购光武。光武令霸至市中募人，将以击郎。市人皆大笑，举手邪揄之，一，霸惭懅而还。二，光武即南驰至下曲阳。传闻王郎兵在后，从者皆恐。及至滹沱河，候吏还白河水流澌，三，无船，不可济。官属大惧。光武令霸往视之。霸恐惊觿，欲且前，阻水，还即诡曰：“冰坚可度。”PG 594。官属皆喜。光武笑曰：“候吏果妄语也。”遂前。比至河，河冰亦合，乃令霸护度，四，未毕数骑而冰解。光武谓霸曰：“安吾觿得济免者，卿之力也。”霸谢曰：“此明公至德，神灵之佑，虽武王白鱼之应，无以加此。”五，光武谓官属曰：“王霸权以济事，殆天瑞也。”以为军正，爵关内侯。既至信都，发兵攻拔邯郸。霸追斩王郎，得其玺绶。封王乡侯。注一，说文曰：“歋，手相笑也。”歋音弋支反。音逾，或音由。此云邪揄，语轻重不同。注二，懅亦臱也，音遽。注三，澌音斯。注四，监护度也。注五，今文尚书曰：“武王度盟津，白鱼跃入王舟。”从平河北，常与臧宫、傅俊共营，霸独善抚士卒，死者脱衣以敛之，伤者躬亲以养之。光武即位，以霸晓兵爱士，可独任，拜为偏将军，并将臧宫、傅俊兵，而以宫、俊为骑都尉。建武2年，更封富波侯。一，注一，富波，县名，属汝南郡，在今豫州。4年秋，帝幸谯，使霸与捕虏将军马武东讨周建于垂惠。苏茂将五校兵4000余人救建，而先遣精骑遮击马武军粮，武往救之。建从城中出兵夹击武，武恃霸之援，战不甚力，为茂、建所败。武军奔过霸营，大呼求救。霸曰：“贼兵盛，出必两败，努力而已。”乃闭营坚壁。军吏皆争之。霸曰：“茂兵精，PG 595，锐，其觿又多，吾吏士心恐，而捕虏与吾相恃，两军不一，此道也。今闭营固守，示不相援，贼必乘胜轻进；捕虏无救，其战自倍。如此，茂觿疲劳，吾承其弊，乃可克也。” 茂、 建果悉出攻武。合战良久，霸军中壮士路润等数十人断发请战。霸知士心锐，乃开营后，出精骑袭其背。茂、建前后受敌，惊乱败走，霸、武各归营。贼复聚觿挑战，霸坚卧不出，方飨士作倡乐。 茂雨 射营中，中霸前酒樽，霸安坐不动。军吏皆曰： “茂前日已破， 今易击也。”霸曰：“不然。苏茂客兵远来，粮食不足，故数挑战，以侥一切之胜。一，今闭营休士，所谓不战而屈人之兵，善之善者也。”茂、建既不得战，乃引还营。其夜，建兄子诵反，闭城拒之，茂、建遁去，诵以城降。注一，侥，要也。一切犹权时也。5年春，帝使太中大夫持节拜霸为讨虏将军。6年，屯田新安。8年，屯田函谷关。击荥阳、中牟盗贼，皆平之。9年，霸与吴汉及横野大将军王常、建义大将军朱祐、破奸将军侯进等5万余人，击卢芳将贾览、闵堪于高柳。匈奴遣骑助芳，汉车遇雨，战不利。吴汉还洛阳，令朱祐屯常山，王常屯涿郡，侯进屯渔阳。玺书拜霸上谷太守，领屯兵如故，捕击胡虏，无拘郡界。一，明年，霸复与吴汉等四将军6万人出高柳击贾览，诏霸与渔阳太守陈䜣将兵为诸军锋。匈奴左南将军将数千骑救览，霸等连战于平城下，破之，追出塞，斩首数百级。霸及诸将还入雁门，与骠骑大将军杜茂会攻卢芳将尹由于崞、繁畤，不克。二，注一，拘犹限也。PG 596。注二，崞及繁畤皆县名，属雁门郡，并今代州县也，有崞山焉。崞音郭。13年，增邑户，更封向侯。1。是时，卢芳与匈奴、乌桓连兵，寇盗尤数，缘边愁苦。诏霸将弛刑徒6000余人，与杜茂治飞狐道，2，堆石布土，筑起亭障，自代至平城300余里。 凡 与匈奴、乌桓大小数十百战，颇识边事，数上书言宜与匈奴结和亲，又陈委输可从温水漕，3，以省陆转输之劳，事皆施行。后南单于、乌桓降服，北边无事。霸在上谷20余岁。30年，定封淮陵侯。4。永平2年，以病免，后数月卒。注1：向，县名，属沛郡。左传曰：“莒人入向。”案：今密州莒县南又有向城。注2：飞狐道在今蔚州飞狐县，北通妫州怀戎县，即古之飞狐口也。注3：水经注曰，温余水出上谷居庸关东，又东过军都县南，又东过蓟县北。益通以运漕也。注4：淮陵，县，属临淮郡。子符嗣，徙封轪侯。1。符卒，子度嗣。度尚显宗女浚仪长公主，为黄门郎。度卒，子歆嗣。注1：轪，县，属江夏郡。轪音大。PG 597。祭遵字弟孙，1，颍川颍阳人也。少好经书。家富给，而遵恭俭，恶衣服。丧母，负土起坟。尝为部吏所侵，结客杀之。初，县中以其柔也，既而皆惮焉。注1：祭音侧界反。及光武破王寻等，还过颍阳，遵以县吏数进见，光武爱其容仪，署为门下史。从征河北，为军市令。舍中儿犯法，遵格杀之。光武怒，命收遵。时主簿陈副谏曰：“明公常欲觽军整齐，今遵奉法不避，是教令所行也。”光武乃贳之，1，以为刺奸将军。谓诸将曰：“当备祭遵！吾舍中儿犯法尚杀之，必不私诸卿也。”寻拜为偏将军，从平河北，以功封列 侯。 注1：贳犹赦也。建武2年春，拜征虏将军，定封颍阳侯。与骠骑大将军景丹、建义大将军朱佑、汉忠将军王常、骑都尉王梁、臧宫等入箕关，1，南击弘农、厌新、柏华蛮中贼。2。弩中遵口，洞出流血，觽见遵伤，稍引退，遵呼叱止之，士卒战皆自倍，遂大破之。时新城蛮中山贼张满，3，屯结险隘为人害，诏遵攻之。 遵 绝其粮道，满数挑战，遵坚壁不出。而厌新、柏华余贼复与满合，遂攻得霍阳聚，4，遵乃分兵击破降之。明年春，张满饥困，城拔，生获之。初，满祭祀天地，自云当王，既执，叹曰：“谶文误我！” 乃斩之， 夷其妻子。遵引兵南击邓奉弟终于杜衍，破之。5。PG 598。注1：箕关，解在邓禹传。注2：东观记曰柏华聚也。注3：新城，县名，属河南郡，今伊阙县也。注4：有霍阳山，故名焉，俗谓之张侯城，在今汝州西南。注5：杜衍，县名，属南阳郡，故城在今邓州南阳县西南。时涿郡太守张丰执使者举兵反，自称无上大将军，与彭宠连兵。4年，遵与朱佑及建威大将军耿弇、骁骑将军刘喜俱击之。遵兵先至，急攻丰，丰功曹孟厷执丰降。1。初，丰好方术，有道士言丰当为天子，以五彩囊裹石系丰肘，云石中有玉玺。丰信之，遂反。既执当斩，犹曰：“肘石有玉玺。”遵为椎破之，丰乃知被诈，仰天叹曰：“当死无 所恨！” 诸将皆引还，遵受诏留屯良乡拒彭宠。因遣护军傅玄袭击宠将李豪于潞，大破之，斩首1000余级。相拒岁余，数挫其锋，党与多降者。及宠死，遵进定其地。注一：说文曰：“厷，臂上也。”厷音公弘反。6年春，诏遵与建威大将军耿弇、虎牙大将军盖延、汉忠将军王常、捕虏将军马武、骁骑将军刘歆、武威将军刘尚等从天水伐公孙述。〔一〕师次长安，时车驾亦至，而隗嚣不欲汉兵上陇，辞说解故。〔二〕帝召诸将议，皆曰：“可且延嚣日月之期，益封其将帅，以消散之。”遵曰：“嚣挟奸久矣。今若按甲引时，则使其诈谋益深，而蜀警增备，固不如遂进。”帝从之， 乃遣遵为前行。隗嚣使其将王元拒陇坻，遵进击，破之，追至新关。及诸将到，与嚣战，并败，引退下陇。 乃诏遵军汧，耿 弇军漆，征西大将军冯异军栒邑，大司马吴汉等还屯长安。自是后遵数挫隗嚣。事已见冯异传。PG 599。注一：续汉书曰：“上幸广阳城门，设祖道，阅过诸将，以遵新破渔阳，令最在前。”注二：解故谓解脱事故，以为辞说。8年秋，复从车驾上陇。及嚣破，帝东归过汧，幸遵营，劳飨士卒，作黄门武乐，良夜乃罢。〔一〕时遵有疾，诏赐重茵，覆以御盖。复令进屯陇下。及公孙述遣兵救嚣，吴汉、耿弇等悉奔还，遵独留不却。〔二〕9年春，卒于军。注一：黄门，署名。前书曰：“是时名倡皆集黄门。”武乐，执干戚以舞也。良犹深也，本或作“久”。注二：东观记曰：“时遵屯汧。诏书曰：‘将军连年距难，悉兵即却，复独按部，功劳烂然。兵退无宿戒，彻食不豫具，今乃调度，恐力不堪。国家知将军不易，亦不遗力。今送缣1000匹，以赐吏士。’”遵为人廉约小心，克己奉公，赏赐辄尽与士卒，家无私财，身衣韦稿，布被，夫人裳不加缘，〔一〕帝以是重焉。及卒，愍悼之尤甚。遵丧至河南县，诏遣百官先会丧所， 车驾素服临之， 望哭哀恸。还幸城门，过其车骑，涕泣不能已。〔二〕丧礼成，复亲祠以太牢，如宣帝临霍光故事。〔三〕诏大长秋、谒者、河南尹护丧事，大司农给费。博士范升上疏，追称遵曰：“臣闻先王崇政，尊美屏恶。〔四〕昔高祖大圣，深见远虑，班爵割地，与下分功，著录勋臣，颂其德美。生则宠以殊礼，奏事不名，入门不趋。〔五〕死则畴其爵邑，世无绝嗣，〔六〕丹书铁券，传于无穷。〔七〕斯诚大汉厚下安 PG 600 人长久之德，所以累世10余，历载数百，〔八〕废而复兴，绝而复续者也。陛下以至德受命，先明汉道，我序辅佐，封赏功臣，同符祖宗。征虏将军颍阳侯遵，不幸早薨。陛下仁恩，为之感伤，远迎河南，恻怛之恸，形于圣躬，丧事用度，仰给县官，重赐妻子，不可胜数。送死有以加生， 厚亡 有以过存，矫俗厉化，卓如日月。〔九〕古者臣疾君视，臣卒君吊，〔10〕德之厚者也。临歌以来久矣。及至陛下，复兴斯礼，偶下感动，莫不自励。臣窃见遵修行积善，竭忠于国，北平渔阳，西拒陇、蜀，先登坻上，〔三〕深取略阳。西兵既退，独守磨难。12，制御士心，不越法度。所在吏人，不知有军。13，清名闻于海内，廉白著于当世。所得赏赐，辄尽与吏士，身无奇衣，家无私财。同产兄午以遵无子，娶妾送之，遵乃使人逆而不受，自以身任于国，不敢图生虑继嗣之计。临死遗诫牛车载丧，薄葬洛阳。问以家事，终无所言。任重道远，死而后已。14，遵为将军，取士皆用儒术，对酒设乐，必雅歌投壶。15，又建为孔子立后，奏置五经大夫。虽在军旅，不忘俎豆，可为谓好礼悦乐，守死善道者也。礼，生有爵，死有谥，爵以殊尊卑，谥以明善恶。臣愚以为宜因遵薨，论叙觽功，详案谥法，以礼成之。16，显章国家笃古之制，为后嗣法。帝乃下升章以示公卿。至葬，车驾复临，赠以将军、侯印绶，朱轮容车，介士军陈送葬，17，谥曰成侯。既葬，车驾复临其坟，存见夫人室家。其后会朝，帝每叹曰：“安得忧国奉公之臣如祭征虏者乎！”遵之见思若此。18。注一，缘或作彩。注二，东观记曰：“上还幸城门，阅过丧车，瞻望涕泣。”注三，霍光薨，宣帝及上官太后亲临光丧，使太中大夫任宣、PG 601，侍御史五人持节护丧事。 东观记曰： “时下宣帝临霍将军仪，令公卿读视，以为故事。”注四，孔子曰：“尊五美，屏四恶。”注五，前书曰：“萧何奏事不名，入门不趋。”注六，畴，等也。言功臣死后，子孙袭封，世世与先人等。注七，前书高祖与功臣剖符作誓，丹书铁契，金匮石室，藏之宗庙。注八，汉兴至此200余年，言数百者，谓以百数之。注九，卓，高也。注10，前书贾山上书曰：“古之贤君于其臣也，尊其爵禄而亲之，疾则临视之无数，死则往吊哭之，临其小敛大敛，可谓尽礼也，故臣下竭力尽死以报其上。”注11，即陇坻上。注12，摩，兵摩也。谓吴汉、耿弇等悉还，唯遵独留不却。注13，言不侵扰。注14，论语孔子曰：“仁以为己任，不亦重乎？死而后已，不亦远乎？”注15，雅歌谓雅诗也。礼记投壶经曰：“壸颈修7寸，腹修5寸，口径2寸半，容斗5升。壶中实小豆焉，为其矢之跃而出也。矢以柘若棘，长2尺8寸，无去其皮，取其坚而重。投之胜者饮不胜者，以为优劣也。”注16，谥法，周书之篇，周公制焉。注17，容车，容饰之车，象生时也。介士，甲士也。东观记曰：“遣校尉发骑士400人，被玄甲、兜鍪，兵车军陈送葬。”注18，东观记曰：“上数嗟叹，韂尉铫期见上感恸，对曰：‘陛下至仁，哀念祭遵不已，髃臣各怀惭惧也。’”PG 602。无子，国除。兄午，官至酒泉太守。从弟肜。肜字次孙，早孤，以至孝见称。遇天下乱，野无烟火，而独在頉侧。每贼过，见其尚幼而有志节，皆奇而哀之。光武初以遵故，拜肜为黄门侍郎，常在左右。及遵卒无子，帝追伤之，以肜为偃师长，令近遵坟墓，四时奉祠之。肜有权略，视事5岁，县无盗贼，课为第一，迁襄贲令。一，时天下郡国尚未悉平，襄贲盗贼白日公行。肜至，诛破奸猾，殄其支党，数年，襄贲政清。玺书勉励，增秩一等，赐缣百匹。注一，襄贲，县名，属东海郡，故城在今沂州临沂县南。贲音肥。 当是时， 匈奴、鲜卑及赤山乌桓连和强盛，数入塞杀略吏 人。 朝廷以为忧，益增缘边兵，郡有数千人，又遣诸将分屯障塞。帝以肜为能，建武17年，拜辽东太守。至则励兵马，广斥候。肜有勇力，能贯300斤弓。虏每犯塞，常为士卒前锋，数破走之。21年秋，鲜卑万余骑寇辽东，肜率数千人迎击之，自被甲陷陈，虏大奔，投水死者过半，遂穷追出塞。虏急，皆弃兵祼身散走，斩首3000余级，获马数千匹。自是后鲜卑震怖，畏肜，不敢复窥塞。肜以三虏连和，卒为边害，一，25年， 乃使招呼鲜卑， 示以财利。其大都护偏何，二，遣使奉献，愿得归化，肜慰纳赏赐，稍复亲附。其异种满离、高句骊之属，遂骆驿款塞，上貂裘好马，帝辄倍其赏赐。其后偏何邑落诸豪并归义，愿自暛。肜曰：“审欲立功，当归击匈奴，斩送头首，乃信耳。”偏何等皆仰天指心曰：“必自暛！”即击匈奴左伊袟秩訾部，斩首2000余级，持头诣郡。其后岁岁相攻，辄，PG 603，送首级受赏赐。自是匈奴衰弱，边无寇警，鲜卑、乌桓并入朝贡。注一：卒，终也。三虏谓匈奴、鲜卑及赤山乌桓。注二：鲜卑名也。肜为人质厚重毅，体貌绝觽。抚夷狄以恩信，皆畏而爱之，故得其死力。初，赤山乌桓数犯上谷，为边害，诏书设购赏，功切责州郡，不能禁。肜乃率励偏何，遣往讨之。永平元年，偏何击破赤山，斩其魁帅，持首诣肜，塞外震詟。一。肜之威声，畅于北方，西自武威，东尽玄菟及乐浪，胡夷皆来内附，野无风尘。 乃悉罢缘边屯兵。 注一：音之涉反。12年，征为太仆。肜在辽东几30年，衣无兼副。显宗既嘉其功，又美肜清约，拜日，赐钱100万，马3匹，衣被刀剑下至居室什物，大小无不悉备。帝每见肜，常叹息，以为可属以重任。后从东巡狩，过鲁，坐孔子讲堂，顾指子路室谓左右曰：“此太仆之室。太仆，吾之御侮也。”一。注一：《尚书大传》曰：孔子曰：吾有四友焉。自吾得回也， 门人加亲， 是非胥附邪？自吾得赐也，远方之士日至，是非奔走邪？自吾得师也，前有光，后有辉，是非先后邪？自吾得由也，恶言不至门，是非御侮邪？16年，使肜以太仆将万余骑与南单于左贤王信伐北匈奴，期至涿邪山。信初有嫌于肜，行出高阙塞900余里，得小山，乃妄言以为涿邪山。肜到不见，PG 604，虏而还，坐逗留畏懦下狱免。肜性 沈毅内重， 自恨见诈无功，出狱数日，呕血死。临终谓其子曰：“吾蒙国厚恩，奉使不称，微绩不立，身死诚惭恨。义不可以无功受赏，死后，若悉簿上所得赐物，一，身自诣兵屯，效死前行，以副吾心。”既卒，其子逢上疏具陈遗言。帝雅重肜，方更任用，闻之大惊，召问逢疾状，嗟叹者良久焉。乌桓、鲜卑追思肜无已，每朝贺京师，常过頉拜谒，仰天号泣乃去。辽东吏人为立祠，四时奉祭焉。注一：若，汝也。皆为文簿而上之。肜既葬，子参遂诣奉车都尉窦固，从军击车师有功，稍迁辽东太守。永元中，鲜卑入郡界，参坐沮败，下狱死。肜子孙多为边吏者，皆有名称。论曰：祭肜武节刚方，动用安重，虽条侯、穰苴之伦，不能过也。一。且临守偏海，政移犷俗，二，徼人请符以立信，胡貊数级于郊下，三，至乃卧鼓边亭，灭烽幽障者将30年。古所谓“必世而后仁”，岂不然哉！四。而一眚之故，以致感愤，五，惜哉，畏法之敝也。[六]注一：条侯，周亚夫也。为将军，军于细柳，文帝幸其营。亚夫持兵揖曰：“介胄之士不拜，请以军礼见。”文帝曰：“此真将军也！”穰苴，齐人田穰苴也。 齐景公使为将军， 使庄贾往，穰苴与约曰：“旦日日中会于军门。”穰苴先至，贾后至，于是遂斩庄贾以徇三军，士皆 PG 605震栗。注二：犷音古猛反，又音久永反。注三：徼人谓徼外人偏何等也。符，验也。为偏何请还自所，以验内属之信。数级谓偏何斩匈奴，送首级受赏赐。注四：30年为一世，言承化久也。《论语》孔子曰：“如有王者，必世而后仁。”注五：眚，过也。《左传》曰：“不以一眚掩大德。”眚音所景反。注六：畏法犹严法也。赞曰：期启燕门，霸冰虖河。祭遵好礼，临戎雅歌。肜抗辽左，边廷怀和。PG 606。《后汉书》卷21，任李万邳刘耿列传第11。 任光，子隗。任光字伯卿， 南阳宛人也。少忠厚，为乡里所爱。初为乡啬夫、郡县吏。[一]汉兵至宛，军人见光冠服鲜明，令解衣，将杀而夺之。会光禄勋刘赐适至，视光容貌长者，乃救全之。光因率党与从赐，为安集掾，拜偏将军，与世祖破王寻、王邑。注一：《续汉书志》曰：“三老、游徼，郡所署也，秩100石，掌一乡人。其乡小者，县署啬夫一人，主知人善恶，为役先后；知人贫富，为赋多少。”更始至洛阳，以光为信都太守。及王郎起，郡国皆降之，光独不肯，遂与都尉李忠、令万修、[一]功曹阮况、五官掾郭唐等[二]同心固守。廷掾持王郎檄[三]诣府白光，光斩之于巿，以徇百姓，发精兵4000人城守。更始2年春，世祖自蓟还，狼狈不知所向，传闻信都独为汉拒邯郸，即驰赴之。 光等孤城独守， 恐不能全，[四]闻世祖至，大喜，吏民皆称万岁，即时开门，与李忠、万修率官属迎谒。世祖入传舍，谓光曰：“伯卿，今埶力虚弱，欲俱入城头子路、PG 607，力子都兵中，何如邪？”光曰：“不可。”世祖曰：“卿兵少，何如？”光曰：“可募发奔命，出攻傍县，若不降者，恣听掠之。人贪财物，则兵可招而致也。”世祖从之。拜光为左大将军，封武成侯，留南阳宗广领信都太守事，使光将兵从。 光乃多作 檄文曰：“大司马刘公将城头子路、力子都兵100万众从东方来，击诸反虏。”遣骑驰至巨鹿界中。吏民得檄，传相告语。世祖遂与光等投暮入堂阳界，[五]使骑各持炬火，弥满泽中，光炎烛天地，举城莫不震惊惶怖，其夜即降。旬日之閒，兵众大盛，因攻城邑，遂屠邯郸，乃遣光归郡。注一：信都令也。注二：《续汉志》曰：“五官掾，掌署诸曹事。”注三：《东观记》扶柳县廷掾。注四：独守无援，故恐之。注五：投，至也。堂阳，今冀州县也。城头子路者，东平人，姓爰，名曾，字子路，与肥城刘诩起兵卢城头，[一]故号其兵为“城头子路”。曾自称“都从事”，诩称“校三老”，寇掠河、济閒，众至20余万。更始立，曾遣使降，拜曾东莱郡太守，[二]诩济南太守，皆行大将军事。 是 岁，曾为其将所杀，悉推诩为主，更始封诩助国侯，令罢兵归本郡。注一：卢，县名，属泰山郡，今济州县。注二：今莱州。PG 608。力子都者，东海人也。起兵乡里，钞击徐、兖界，悉有六七万。更始立，遣使降，拜子都徐州牧。为其部曲所杀，余党复相聚，与诸贼会于檀乡，[一]因号为檀乡。檀乡渠帅董次仲始起茌平，[二]遂渡河入魏郡清河，与五校合，众10余万。建武元年，世祖入洛阳，遣大司马吴汉等击檀乡，明年春，大破降之。注一：今兖州瑕丘县东北有檀乡。注二：茌平，县名，属东郡，故城在今博州聊城县东。茌音仕疑反。是岁，更封光阿陵侯，[一]食邑万户。5年，征诣京师，奉朝请。其冬卒，子隗嗣。注一：阿陵，县名，属涿郡也。后阮况为南阳太守，郭唐至河南尹，皆有能名。隗字仲和，少好黄老，清静寡欲，所得奉秩，常以赈恤宗族，收养孤寡。显宗闻之，擢奉朝请，迁羽林左监、[一]虎贲中郎将，又迁长水校尉。肃宗即位，雅相敬爱，数称其行，以为将作大匠。[二]将作大匠自建武以来常谒者兼之，至隗乃置真焉。建初5年，迁太仆，8年，代窦固为光禄勋，所历皆有称。章和元年，拜司空。注一：续汉志曰：羽林有左、右监一人，各600石，主左、右羽林骑。注二：前书曰：将作少府，秦官也，景帝更名将作大匠，秩2000石。PG 609。隗义行内修，不求名誉，而以沈正见重于世。和帝即位，大将军窦宪秉权，专作威福，内外朝臣莫不震慑。时宪击匈奴，国用劳费，隗奏议征宪还，前后10上。独与司徒袁安同心毕力，持重处正，鲠言直议，无所回隐，[一]语在袁安传。注一：持重谓守正也。鲠言谓执议不移。回，邪也。隐，避也。永元4年薨，子屯嗣。帝追思隗忠，擢屯为步兵校尉，徙封西阳侯。[一]注一：西阳，县名，属山阳郡也。屯卒，子胜嗣。[一]胜卒，子世嗣，徙封北乡侯。[二]注一：东观汉记曰：胜字作腾。注二：北乡，县名，属齐郡。李忠字仲都，东莱黄人也。[一]父为高密都尉。[二]忠元始中以父任为郎，署中数十人，而忠独以好礼修整称。王莽时为新博属长，[三]郡中咸敬信之。注一：黄，今莱州县也，故城在县东南。注二：臣贤案：东观记、续汉书并云中尉。又郡国志高密，侯国。百官志皇子封，每国傅相各一人，中尉一人，比2000石，职如郡都尉，主盗贼。高密非郡，为都字者误。PG 610。注三：王莽改信都国曰新博，都尉曰属长也。更始立，使使者行郡国，即拜忠都尉官。忠遂与任光同奉世祖，以为右大将军，封武固侯。时世祖自解所佩绶以带忠，[一]因从攻下属县。至苦陉，[二]世祖会诸将，问所得财物，唯忠独无所掠。世祖曰：我欲特赐李忠，诸卿得无望乎？即以所乘大骊马及绣被衣物赐之。[三]注一：东观记曰：上初至，不脱衣带，衣服垢薄，使忠解浣长襦，忠更作新袍稿解鲜支小单衣费而上之。注二：苦陉，县名，属中山国，章帝改曰汉昌，自此以后，随代改之，今定州唐昌县是也。注三：马色黑而青曰骊。进围巨鹿，未下，王郎遣将攻信都，信都大姓马宠等开城内之，收太守宗广及忠母妻，而令亲属招呼忠。时宠弟从忠为校尉，忠实时召见，责数以背恩反城，因格杀之。诸将皆惊曰：家属在人手中，杀其弟，何猛也？忠曰：若纵贼不诛，则二心也。世祖闻而美之，谓忠曰：今吾兵已成矣，将军可归救老母妻子，宜自募吏民能得家属者，赐钱千万，来从我取。忠曰：蒙明公大恩，思得效命，诚不敢内顾宗亲。世祖乃使任光将兵救信都，光兵于道散降王郎，无功而还。会更始遣将攻破信都，忠家属得全。世祖因使忠还，行太守事，收郡中大姓附邯郸者，诛杀数百人。及任光归郡，忠乃还复为都尉。建武2年，更封中水侯，[一]食邑3000户。其年，征拜五官中郎将，从平庞萌、董宪等。PG 611。注一：中水，县，属涿郡。《前书音义》曰：此县在两河之间，故曰中水。故城在今瀛州乐寿县西北。6年，迁丹阳太守。是时海内新定，南方海滨江淮，多拥兵据土。忠到郡，招怀降附，其不服者悉诛之，旬月皆平。忠以丹阳越俗不好学，嫁娶礼仪，衰于中国，乃为起学校，习礼容，春秋乡饮，一，选用明经，郡中向慕之。垦田增多，3岁间流民占著者5万余口。二，14年，三公奏课为天下第一，迁豫章太守。病去官，三，征诣京师。19年，卒。注一：校亦学也。《礼记》曰：乡饮酒之义，主人拜迎宾于庠 门之外， 三揖而后至阶，三让而后升，所以致尊让也。60者坐，50者立侍，以听政役，所以明尊长也。合诸乡射，教之乡饮酒之礼，而孝悌之行立。郑玄注曰：春秋以礼会民于州序也。注二：著音直略反。注三：《东观记》曰：病湿痹，免。子威嗣。威卒，子纯嗣，永平9年，坐母杀纯叔父，国除。一，永初7年，邓太后复封纯琴亭侯。纯卒，子广嗣。注一：《东观记》曰：永平2年，坐纯母礼杀威弟季。万修字君游，扶风茂陵人也。更始时，为信都令，与太守任光、都尉李忠共城守，迎世祖，拜为偏将军，封造义侯。及破邯郸，拜右将军，从平河北。建武2年，更封槐里侯。与扬化将军坚镡俱击南阳，未克而病，卒于军。PG 612。子普嗣，徙封泫氏侯。一，普卒，子亲嗣，徙封扶柳侯。二，亲卒，无子，国除。永初7年，邓太后绍封修曾孙丰为曲平亭 侯。 丰卒，子炽嗣。永建元年，炽卒，无子，国除。延熹2年， 桓帝 绍封修玄孙恭为门德亭侯。注一：泫氏，县名，属上党郡。西有泫谷水，故以为名。今泽州高平县也。泫音工玄、胡涓反。注二：扶柳，县名，故城在今冀州信都县西。邳彤字伟君，信都人也。父吉，为辽西太守。彤初为王莽和成卒正。一，世祖徇河北，至下曲阳，彤举城降，复以为太守，留止数日。世祖北至蓟，会王郎兵起，使其将徇地，所到县莫无奉迎，唯和成、信都坚守不下。彤闻世祖从蓟还，失军，欲至信都，乃先使五官掾张万、督邮尹绥，选精骑2000余匹，缘路迎世祖军。彤寻与世祖会信都。世祖虽得二郡之助，而兵觿未合，议者多言可因信都兵自送，西还长安。彤廷对曰：议者之言皆非也。吏民歌吟思汉久矣，故更始举尊号而天下回应，三辅清宫除道以迎之。一夫荷戟大呼，则千里之将无不捐城遁逃，虏伏请降。自上古以来，亦未有感物动民其如此者也。又卜者王郎，假名因势，驱集乌合之觿，遂震燕、赵之地。况明公奋二郡之兵，扬回应之威，以攻则何城不克，以战则何军不服！今释此而归，岂徒空失河北，必更惊动三辅，堕损威重，非计之得者也。若明公无复征伐之意，则虽信都之兵犹难会也。何者？明公既西，即邯郸城民不肯捐父母，背城主，而千里送公，其离散亡逃可必也。世祖善其言而止。即日拜彤为后大将军，和成太守如故，使将兵居前。PG 613。比至堂阳，堂阳已反属王郎，彤使张万、尹绥先晓譬吏民，世祖夜至，即开门出迎。引兵击破白奢贼于中山。自此常从战攻。注一：《东观记》曰：王莽分巨鹿为和成郡，居下曲阳，以彤未足正也。信都复反为王郎，郎所置信都王捕系彤父弟及妻子，使为手书呼彤曰：“降者封爵，不降族灭。”彤涕泣报曰：“事君者不得顾家。彤亲属所以至今得安于信都者，刘公之恩也。公方争国事，彤不得复念私也。”会更始所遣将攻拔信都，郎兵败走，彤家属得免。及拔邯郸，封武义侯。建武元年，更封灵寿侯，一，行大司空事。帝入洛阳，拜彤太常，月余日转少府，是年免。复为左 曹侍中， 二，常从征伐。6年，就国。注一：灵寿，县名，故城在今恒州灵寿县西北。注二：前书曰，侍中有左右曹。入侍天子，故曰侍中。彤卒，子汤嗣，9年，徙封乐陵侯。一，19年，汤卒，子 某 嗣，二，无子，国除。元初元年，邓太后绍封彤孙音为平亭侯。音卒，子柴嗣。注一：乐陵，县名，属平原郡，故城在今沧州乐陵县东也。注二：史阙名也。初，张万、尹绥与彤俱迎世祖，皆拜偏将军，亦从征伐。PG 614。万封重平侯，绥封平台侯。一。注一：重平，县名，属勃海郡，故城在今安德县西北。臣贤案：平台，县，属常山郡，诸本多云平台者，误也。论曰：凡言成事者，以功著易显； 谋几初者， 以理隐难昭。一，斯固原情比迹，所宜推察者也。若乃议者欲因二郡之觽，建入关之策，委成业，临不测，而世主未悟，谋夫景同，邳彤之廷对，其为几乎！语曰“一言可以兴邦”，二，斯近之矣。注一：几者，事之先见者也。注二：《论语》曰，鲁定公谓孔子之言。刘植字伯先，巨鹿昌城人也。王郎起，植与弟喜、从兄歆，一，率宗族宾客，聚兵数千人据昌城。闻世祖从蓟还，乃开门迎世祖，以植为骁骑将军，喜、歆偏将军，皆为列侯。时真定王刘扬起兵以附王郎，觽10余万，世祖遣植说扬，扬乃降。世祖因留真定，纳郭后，后即扬之甥也，故以此结之。乃与扬及诸将置酒郭氏漆里舍，二，扬击筑为欢，因得进兵拔邯郸，从平河北。注一：《东观记》曰，喜作嘉，字共仲；歆字细君也。注二：漆园里即郭氏所居之里名也。建武2年，更封植为昌城侯。讨密县贼，战殁。子向嗣。帝使喜代将植营，复为骁骑将军，封观津侯。一，喜卒，复以歆为骁骑将军，封浮阳侯。二，喜、歆从征伐，皆传国于后。向徙，PG 615，封东武阳侯，三，卒，子述嗣，永平15年，坐与楚王英谋反，国除。注一：观津，县名，故城在今德州蓨县西北。注二：浮阳，县名，属勃海郡，在浮水之阳，今沧州清池县也。注三：东武阳，县，属东郡，在武水之阳，故城在今魏州华阳莘县南。耿纯字伯山，巨鹿宋子人也。父艾，为王莽济平尹。一，纯学于长安，因除为纳言士。二。注一：莽改定陶国曰济平也。注二：王莽法古置纳言之官，即尚书也。 每官 皆置士，故曰 纳言士也。 王莽败，更始立，使舞阴王李轶降诸郡国，纯父艾降，还为济南太守。时李轶兄弟用事，专制方面，宾客游说者甚觿。纯连求谒不得通，久之乃得见，因说轶曰：“大王以龙虎之姿，遭风云之时，一奋迅拔起，期月之闲兄弟称王，二而德信不闻于士民，功劳未施于百姓，宠禄暴兴，此智者之所忌也。 三兢兢自危， 犹惧不终，而况沛然自足，可以成功者乎？”四轶奇之，且以其巨鹿大姓，乃承制拜为骑都尉，授以节，令安集赵、魏。注一遭，遇也。易曰：“云从龙，风从虎。”注二拔犹卒也。拔音步末反。期音欠。PG 616。注三前书陈婴母谓婴曰“暴得富贵者不祥”也，故云智者之所忌也。注四公羊传曰：“力沛然若有余。”何休注曰：“沛，有余优饶貌。”会世祖度河至邯郸，纯即谒见，世祖深接之。纯退，见官属将兵法度不与他将同，遂求自结纳，献马及缣帛数百匹。世 祖北至中山，留纯邯郸。会王郎反，一世祖自蓟东南驰，纯与从昆弟欣、宿、植共率宗族宾客2000余人，二老病者皆载木自随，奉迎于育。三拜纯为前将军，封耿乡侯，四欣、宿、植皆偏将军，使与纯居前，降宋子，从攻下曲阳及中山。注一东观记曰：“王郎举尊号，欲收纯，纯持节与从吏夜逃出城，柱驻节道中，诏取行者车马，得数十，驰归宋子，与从兄欣、宿、植俱诣上所在卢奴，言王郎所反之状。”注二续汉书曰“皆衣缣襜褕绛衣”也。注三左传曰：“又如是而嫁，将就木焉。”木谓棺也，老病者恐死，故载以从军。育，县名，故城在冀州。注四郦元注水经曰：“成郎水北有耿乡，光武封耿纯为侯国，俗谓之宜安城。”其故城在今恒州枣城县西南也。是时郡国多降邯郸者，纯恐宗家怀异心，乃使欣、宿归烧其庐舍。世祖问纯故，对曰：“窃见明公单车临河北，非有府臧之蓄，重赏甘饵，可以聚人者也，一徒以恩德怀之，是故士觿乐附。今邯郸自立，北州疑惑，纯虽举族归命，老弱在行，犹恐宗人宾客半有不同心者，故燔PG 617。烧屋室，绝其反顾之望。”世祖叹息。及至鄗，世祖止传舍，鄗大姓苏公反城开门内王郎将李恽。纯先觉知，将兵逆与恽战，大破斩之。从平邯郸，又破铜马。注一黄石公记曰：“芳饵之下必有悬鱼，重赏之下必有死夫。”易曰：“何以聚人？曰财。”故纯引之。时赤眉、青犊、上江、大彤、铁胫、五幡十余万觿并在射犬，世祖引兵将击之。纯军在前，去觿营数里，贼忽夜攻纯，雨射营中，一士多死伤。纯勒部曲，坚守不动。选敢死2000人，俱持强弩，各傅三矢，使衔枚闲行，二绕出贼后，齐声呼噪，强弩并发，贼觿惊走，追击，遂破之。驰骑白世祖。世祖明旦与诸将俱至营，劳纯曰：“昨夜困乎？”纯曰：“赖明公威德，幸而获全。”世祖曰： “大兵不可夜动，故不 相救耳。军营进退无常，卿宗族不可悉居军中。” 乃以纯 族人耿伋为蒲吾长，三悉令将亲属居焉。注一矢下如雨也。注二傅，著也。注三蒲吾，县名，属常山郡，故城在今恒州灵寿县南。世祖即位，封纯高阳侯。击刘永于济阴，下定陶。初，纯从攻王郎，堕马折肩，时疾发，乃还诣怀宫。一帝问：“卿兄弟谁可使者？”纯举从弟植，于是使植将纯营，纯犹以前将军从。注一：怀，河内县名，有离宫焉。PG 618。时真定王刘扬复造作谶记云：“赤九之后，瘿扬为主。”（一）扬病瘿，欲以惑觽，与绵曼贼交通。（二）建武2年春，遣骑都尉陈副、游击将军邓隆征扬，扬闭城门，不内副等。乃复遣纯持节，行赦令于幽、冀，所过并使劳慰王侯。密敕纯曰：“刘扬若见，因而收之。”纯从吏士百余骑与副、隆会元氏，俱至真定，止传舍。扬称病不谒，以纯真定宗室之出，（三）遣使与纯书，欲相见。纯报曰：“奉使见王侯牧守，不得先诣，如欲面会，宜出传舍。”时扬弟林临邑侯让及从兄细（四）各拥兵万余人，扬自恃觽强而纯意安静，即从官属诣之，兄弟并将轻兵在门外。扬入见纯，纯接以礼敬，因延请其兄弟，皆入，乃闭合悉诛之，因勒兵而出。真定震怖，无敢动者。帝怜扬、让谋未发，并封其子，复故国。注一：汉以火德，故云赤也。光武于高祖九代孙，故云九。注二：绵曼，县名，属真定国，故城在今恒州石邑县西北，俗音讹，谓之人文故城也。注三：男子谓姐妹之子为出也。注四：东观记、续汉书“细”并作“绀”。纯还京师，因自请曰：“臣本吏家子孙，幸遭大汉复兴，圣帝受命，备位列将，爵为通侯。天下略定，臣无所用志，愿试治一郡，尽力自效。”帝笑曰：“卿既治武，复欲修文邪？”乃拜纯为东郡太守。时东郡未平，纯视事数月，盗贼清宁。4年，诏纯将兵击更始东平太守范荆，荆降。进击泰山、济南及平原贼，皆平之。居东郡4岁，时发干长有罪，纯案奏，围守之，奏未下，长自杀。纯坐免，以列侯奉朝请。从击董宪，道过东郡，百姓老小数千随车驾涕泣，云“愿复得耿君”。帝谓 PG 619 公卿曰：“纯年少被甲胄为军吏耳，治郡乃能见思若是乎？”6年，定封为东光侯。（一）纯辞就国，帝曰：“文帝谓周勃‘丞相吾所重，君为我率诸侯就国’，今亦然也。”纯受诏而去。至邺，赐谷万斛。到国，吊死问病，民爱敬之。8年，东郡、济阴盗贼髃起，遣大司空李通、横野大将军王常击之。帝以纯威信着于韂地，（二）遣使拜太中大夫，使与大兵会东郡。东郡闻纯入界，盗贼9000余人皆诣纯降，大兵不战而还。玺书复以为东郡太守，吏民悦服。13年，卒官，谥曰成侯。子阜嗣。注一：东光，今沧州县也。续汉书曰：6年，上令诸侯就国，纯上书自陈，前在东郡案诛涿郡太守朱英亲属，今国属涿，诚不自安。制书报曰：“侯前奉公行法，朱英久吏，晓知义理，何时当以公事相是非？然受尧舜之罚者，不能爱己也，已更择国土，令侯无介然之忧。” 乃更封纯为东光侯也。 注二：东郡，旧韂地也。植后为辅威将军，封武邑侯。（一）宿至代郡太守，封遂乡侯。欣为赤眉将军，封着武侯，从邓禹西征，战死云阳。凡宗族封列侯者四人，关内侯者三人，为2000石者九人。注一：武邑，县名，属信都，今冀州县也。阜徙封莒乡侯，永平14年，坐同族耿歙与楚人颜忠辞语相连，国除。建初2年，肃宗追思纯功，绍封阜子盱为高亭侯。盱卒，无嗣，帝复封盱弟腾。（一）卒，子忠嗣。忠卒，孙绪嗣。PG 620。注一：续汉书云封腾高亭侯也。赞曰：任、邳识几，严城解扉。（一）委佗还旅，二守焉依。（二）纯、植义发，奉兵佐威。注一：解犹开也。注二：委音于危反。佗音移，行貌也。旅，觽也。还旅谓自蓟而还也。二守谓任光为信都太守，邳彤为和成太守也。左传曰：“平王东迁，晋、郑焉依。”言光武失军而南还，依任、邳以成功。PG 621。后汉书卷22。朱景王杜马刘傅坚马列传第12。朱佑字仲先，南阳宛人也。（一）少孤，归外家复阳刘氏，（二）往来舂陵，世祖与伯升皆亲爱之。伯升拜大司徒，以佑为护军。（三）及世祖为大司马，讨河北，复以佑为护军，常见亲幸，舍止于中。祐侍宴，从容曰：“长安政乱，公有日角之相，此天命也。”4 世祖曰：“召刺奸收护军！”5 祐乃不敢复言。从征河北，常力战陷阵，6 以为偏将军，封安阳侯。世祖即位，拜为建义大将军。建武2年，更封堵阳侯。7 冬，与诸将击邓奉于淯阳，祐军败，为奉所获。明年，奉破，乃肉袒因祐降。帝复祐位而厚加慰赐。遣击新野、随，皆平之。8 注1：东观记曰：祐作福，避安帝讳。注2：复阳，县名，属南阳郡。注3：前书曰：护军都尉，秦官，平帝元始元年更名护军也。注4：日角，解在光武纪也。注5：王莽置左右刺奸，使督奸猾。注6：续汉书曰：“祐至南，为贼所伤，上亲候视之。”注7：堵阳，县名，属南阳郡，故城今唐州方城县。堵音者。PG 622。注8：随，县名，属南阳郡也，故城今随州随县。延岑自败于穰，遂与秦丰将张成合，祐率征虏将军祭遵与战于东阳，大破之，1 临阵斩成，延岑败走归丰。祐收得印绶97。2 进击黄邮，降之，赐祐黄金30斤。4年，率破奸将军侯进、辅威将军耿植代征南大将军岑彭围秦丰于黎丘，破其将张康于蔡阳，斩之。帝自至黎丘，使御史中丞李由持玺书招丰，丰出恶言，不肯降。车驾引还，敕祐方略，祐尽力攻之。明年夏，城中穷困，丰乃将其母妻子九人肉袒降。祐槛车传丰送洛阳，斩之。 大司马吴汉劾奏祐废 诏受降，违将帅之任，帝不加罪。祐还，与骑都尉臧宫会击延岑余党阴、酂、筑阳三县贼，悉平之。注1：东阳，聚名，在南阳。注2：东观记曰：“收得所盗茂陵武帝庙衣、印、绶。”祐为人质直，尚儒学。将兵率觿，多受降，以克定城邑为本，不存首级之功。又禁制士卒不得掳掠百姓，军人乐放纵，多以此怨之。9年，屯南行唐拒匈奴。1 13年，增邑，定封鬲侯，2 食邑7300户。3 注1：行唐，今恒州县也。注2：鬲，县名，属平原郡。注3：东观记曰：“祐自陈功薄而国大，愿受南阳500户足矣。上不许。”PG 623。15年，朝京师，上大将军印绶，因留奉朝请。祐奏古者人臣受封，不加王爵，可改诸王为公。帝即施行。又奏宜令三公并去大名，以法经典。后遂从其议。祐初学长安，帝往候之，祐不时相劳苦，而先升讲舍。 后车驾幸其第， 帝因笑曰：“主人得无舍我讲乎？”以有旧恩，数蒙赏赉。1 24年，卒。注1：东观记曰：“上在长安时，尝与祐共买蜜合药。上追念之，赐祐白蜜1石，问：‘何如在长安时共买蜜乎？’其亲厚如此。”子商嗣。商卒，子演嗣，永元14年，坐从兄伯为外孙阴 皇后 巫蛊事，免为庶人。1 永初7年，邓太后绍封演子冲为鬲 侯。 注1：和帝阴后，吴房侯阴纲女也，为巫蛊事废。景丹字孙卿，冯翊栎阳人也。少学长安。王莽时举四科，1 丹以言语为固德侯相，有干事称，迁朔调连率副贰。2 注1：东观记曰：“王莽时举有德行、能言语、通政事、明文学之士。”注2：朔调，上谷也。副贰，属令也。更始立，遣使者徇上谷，丹与连率耿况降，复为上谷长史。王郎起，丹与况共谋拒之。况使丹与子弇及寇恂等将兵南归世祖，世祖引见丹等，笑曰：“邯郸将帅数言我发渔阳、上谷兵，PG 624。吾聊应言然，1 何意二郡良为吾来！二，方与士大夫共此功名耳。拜丹为偏将军，号奉义侯。从击王郎将儿宏等于南䜌，三，郎兵迎战，汉军退却，四，丹等纵突骑击，大破之，追奔10余里，死伤者从横。丹还，世祖谓曰：吾闻突骑天下精兵，今乃见其战，乐可言邪？遂从征河北。注一：王郎将帅数云欲发二郡兵以拒光武，时光武聊应然之，犹今两军遥相戏弄也。注二：东观记曰：上在广阿，闻外有大兵自来，上自登城，勒兵在西门楼。上问：何等兵？ 丹等对言： 上谷、渔阳兵。上曰：为谁来乎？对曰：为刘公。即请丹入， 人人劳勉， 恩意甚备。注三：儿音五兮反。注四：续汉书曰：南贼迎击上营，得上鼓车辎重数乘也。世祖即位，以谶文用平狄将军孙咸行大司马，觿咸不悦。诏举可为大司马者，一，髃臣所推唯吴汉及丹。帝曰：景将军北州大将，是其人也。然吴将军有建大策之勋，二，又诛苗幽州、谢尚书，其功大。 三，旧制 骠骑将军官与大司马相兼也。四，乃以吴汉为大司马，而拜丹为骠骑大将军。注一：东观记曰载谶文曰孙咸征狄也。注二：谓发渔阳兵也。注三：苗曾、谢躬。注四：前书武帝置大司马，号大将军、骠骑将军也。PG625。建武2年，定封丹栎阳侯。帝谓丹曰：今关东故王国，虽数县，不过栎阳万户邑。夫富贵不归故乡，如衣绣夜行，故以封卿耳。一，丹顿首谢。秋，与吴汉、建威大将军耿弇、建义大将军朱祐、执金吾贾复、偏将军冯异、强弩将军陈俊、左曹王常、骑都尉臧宫等从击破五校于羛阳，二，降其觿5万人。会陕贼苏况攻破弘农，生获郡守。 丹时病， 三，帝以其旧将，欲令强起领郡事，乃夜召入，谓曰：贼迫近京师，但得将军威重，卧以镇之足矣。 丹不敢辞， 乃力疾拜命，将营到郡，四，10余日薨。注一：前书武帝谓朱买臣之词。注二：聚名也，解见光武纪。注三：东观记曰：丹从上至怀，病疟，见上在前，疟发寒栗。上笑曰：闻壮士不病疟，今汉大将军反病疟邪？使小黄门扶起，赐医药。还归洛阳，病遂加。注四：续汉书曰：将营兵西到弘农也。子尚嗣，徙封余吾侯。一，尚卒，子苞嗣。苞卒，子临嗣，无子，国绝。永初7年，邓太后绍封苞弟遽为监亭侯。注一：余吾，县名，属上党，故城在今潞州屯留县西北。王梁字君严，渔阳安要阳人也。为郡吏，太守彭宠以梁守狐奴令，与盖延、吴汉俱将兵南及世祖于广阿，拜偏将军。既拔邯郸，赐爵关内侯。从平河北，拜野王令，与河内太守寇恂南拒洛阳，北守天井关，朱鲔等不敢出兵，世祖以为梁功。PG626。及即位，议选大司空，而赤伏符曰：王梁主卫作玄武，一，帝以野王卫之所徙，二，玄武水神之名，司空水土之官也，于是擢拜梁为大司空，封武强侯。注一：玄武，北方之神，龟蛇合体。注二：史记曰：卫元君自濮阳徙于野王。建武2年，与大司马吴汉等俱击檀乡，有诏军事一属大司 马， 而梁辄发野王兵，帝以其不奉诏敕，令止在所县，而梁复以便宜进军。帝以梁前后违命，大怒，遣尚书宗广持节军中斩梁。广不忍，乃槛车送京师。既至，赦之。月余，以为中郎将，行执金吾事。北守箕关，击赤眉别校，降之。 3年春， 转击五校，追至信都、赵国，破之，悉平诸屯聚。冬，遣使者持节拜梁前将军。4年春，击肥城、文阳，拔之。（一）进与骠骑大将军杜茂击佼强、苏茂于楚、沛闲，拔大梁、啮桑，（二）而捕虏将军 马武、 偏将军王霸亦分道并进，岁余悉平之。5年，从救桃城，破庞萌等，梁战尤力，拜山阳太守，镇抚新附，将兵如故。注一：肥城，县名，属泰山郡，故城在今济州平阴县东南。文音汶，故城在今兖州泗水县西。注二：前书音义曰啮桑，县名。或曰城名。史记张仪与齐、楚会战啮桑。数月征入，代欧阳歙为河南尹。梁穿渠引谷水注洛阳城下，东写巩川，及渠成而水不流。7年，有司劾奏之，梁臱惧，上书乞骸骨。 乃下诏曰： 梁前将兵征伐，觽人称贤，故擢典京 师。 建议开渠，为人兴利，旅力既愆，迄无成功，（一）PG 627。百姓怨讟，谈者讙哗。（二）虽蒙宽宥，犹执谦退，君子成 人之美， （三）其以梁为济南太守。13年，增邑，定封封阜成侯。（四）14年，卒官。注一：旅，觽也。愆，过也。言觽力已过，而功不成。注二：讟，谤。注三：论语载孔子之言也。注四：阜成属渤海，今冀州县。子禹嗣。禹卒，子坚石嗣。坚石追坐父禹及弟平与楚王英谋反， 弃市，国除。杜茂字诸公，南阳冠军人也。初归光武于河北，为中坚将军，常从征伐。世祖即位，拜大将军，封乐乡侯。（一）北击五校于真定，进降广平。建武2年，更封苦陉侯。与中郎将王梁击五校贼于魏郡、清河、东郡，悉平诸营保，降其持节大将30余人，（二）三郡清静，道路流通。明年，遣使持节拜茂为骠骑大将军，击沛郡，拔芒。 （三）时西防 复反，迎佼强。5年春，茂率捕虏将军马武进攻西防，数月拔之，强奔董宪。注一：乐乡属信都国。注二：续汉书曰：降其渠帅大将军杜猛、持节光禄大夫董敦等。注三：芒，县名也。郡国志曰后名临睢，属沛国。东方既平，7年，诏茂引兵北屯田晋阳、广武，以备胡寇。（一）9年，与雁门太守郭凉击卢芳将尹由于繁畤，（二）芳将贾览率胡骑万余救之，茂战，军败，引入楼烦城。PG 628。（三）时卢芳据高柳，与匈奴连兵，数寇边民，帝患之。12年，遣谒者段忠将觽郡弛刑配茂，镇守北边，因发边卒筑亭候，修烽火，又发委输金帛缯絮供给军士，并赐边民，冠盖相望。 茂亦建屯田， 驴车转运。先是，雁门人贾丹、霍匡、解胜等为尹由所略，由以为将帅，与共守平城。 丹等闻芳败， 遂共杀由诣郭凉；凉上状，皆封为列侯，诏送委输金帛赐茂、凉军吏及平城降民。自是卢芳城邑稍稍来降，凉诛其豪右郇氏之属，镇抚羸弱，旬月闲雁门且平，芳遂亡入匈奴。帝擢凉子为中郎，宿韂左右。注一：广武，县名，属太原郡。注二：繁畤，县名，今代州县也。注三：楼烦，县名，属雁门郡，故城在今代州崞县东北。崞音郭。凉字公文，右北平人也。身长8尺，气力壮猛，虽武将，然通经书，多智略，尤晓边事，有名北方。初，幽州牧朱浮辟为兵曹掾，击彭宠有功，封广武侯。13年，增茂邑，更封修侯。一。15年，坐断兵马禀缣，二。使军吏杀人，免官，削户邑，定封参蘧乡侯。19年，卒。注一：修，县名，属信都国也。注二：断犹割截也。子元嗣，永平14年，坐与东平王等谋反，减死一等，国除。永初7年，邓太后绍封茂孙奉为安乐亭侯。 马成字君迁， 南阳棘阳人也。少为县吏。世祖徇颍川，以PG629成为安集掾，调守郏令。一。及世祖讨河北，成即弃官步负，追及于满蒲阳，以成为期门，从征伐。世祖即位，再迁护军都尉。注一：郏，县名，今汝州县也。建武4年，拜扬武将军，督诛虏将军刘隆、振威将军宋登、射声校尉王赏，发会稽、丹阳、九江、六安四郡兵击李宪。时帝幸寿春，设坛场，祖礼遣之。一。进围宪于舒，令诸军各深沟高垒。宪数挑战，成坚壁不出，守之岁余，至6年春，城中食尽，乃攻之，遂屠舒，斩李宪，追击其党与，尽平江淮地。注一：应劭《风俗通》曰：谨按礼传，共工氏之子曰修，好远游，舟车所至，足迹所逮，靡不穷览，故祀以为祖神。祖，徂也。7年夏，封平舒侯。一。8年，从征破隗嚣，以成为天水太守，将军如故。冬，征还京师。9年，代来歙守中郎将，率武威将军刘尚等破河池，遂平武都。二。明年，大司空李通罢，以成行大司空事，居府如真，数月复拜扬武将军。注一：平舒属代郡。注二：河池，县，一名仇池，属武都郡，今凤州县也。14年，屯常山、中山以备北边，并领建义大将军朱祐营。PG630。又代骠骑大将军杜茂缮治障塞，自西河至渭桥，一，河上至安邑，二，太原至井陉，三，中山至邺，皆筑保壁，起烽燧，10里一候。在事五六年，帝以成勤劳，征还京师。边人多上书求请者，复遣成还屯。及南单于保塞，北方无事，拜为中山太守，上将军印绶，领屯兵如故。24年，南击武溪蛮贼，无功，四，上太守印绶。注一：西河，今胜州富昌县也。渭桥本名横桥，在今咸阳县 东南。 注二：前书曰，河上，地名，故秦内史，高帝2年改为河上郡，武帝分为左冯翊。注三：太原，今并州也。井陉，今属常山郡。常山，今恒州县也。注四：武溪水在今辰州卢溪县西。27年，定封全椒侯，一，就国。32年卒。注一：全椒，县名，今滁州县也。子韂嗣。韂卒，子香嗣，徙封棘陵侯。香卒，子丰嗣。丰卒，子玄嗣。玄卒，子邑嗣。邑卒，子丑嗣，桓帝时以罪失国。延熹2年，帝复封成玄孙昌为益阳亭侯。刘隆字元伯，南阳安觽侯宗室也。王莽居摄中，隆父礼与安觿侯崇起兵诛莽，事泄，隆以年未7岁，故得免。及壮，学于长安，更始拜为骑都尉。谒归，（一）迎妻子置洛阳。闻世祖在河内，即追及于射犬，以为骑都尉，与冯异共拒朱鲔、李轶等，轶遂杀隆妻子。建武2年，封 PG 631 亢父侯。（二）4年，拜诛虏将军，讨李宪。宪平，遣隆屯田武当。（三）注一：谒，请也，谓请假归也。注二：亢父，县名，属东平国，故城在今兖州任城县南。注三：武当，今均州县也。11年，守南郡太守，岁余，上将军印绶。13年，增邑，更封竟陵侯。是时，天下垦田多不以实，又户口年纪互有增减。15年，诏下州郡检核其事，而刺史太守多不平均，或优饶豪右，侵刻羸弱，百姓嗟怨，遮道号呼。时诸郡各遣使奏事，帝见陈留吏牍上有书，视之，云“颍川、弘农可问，河南、南阳不可问”。帝诘吏由趣，吏不肯服，抵言于长寿街上得之。（一）帝怒。时显宗为东海公，年12，在幄后言曰：“吏受郡敕，当欲以垦田相方耳。”帝曰：“即如此，何故言河南、南阳不可问？”对曰：“河南帝城，多近臣，南阳帝乡，多近亲，田宅逾制，不可为准。”帝令虎贲将诘问吏，吏乃实首服，如显宗对。于是遣谒者考实，具知奸状。明年，隆坐征下狱，其畴辈10余人皆死。帝以隆功臣，特免为庶人。注一：抵，欺也。明年，复封为扶乐乡侯，以中郎将副伏波将军马援击交趾 蛮夷 征侧等，隆别于禁溪口破之，（一）获其帅征贰，（二）斩首千余级，降者2万余人。还，更封大国，为长平侯。（三）及大司马吴汉薨，隆为骠骑将军，行大司马事。PG 632。注一：交趾郡麊泠县有金溪穴，相传音讹，谓之禁溪，则征侧等所败处也。其地今岑州新昌县也。麊音麋，泠音零。注二：征侧之妹。注三：长平，县，属汝南郡。隆奉法自守，视事8岁，上将军印绶，罢，赐养牛，上樽酒10斛，（一）以列侯奉朝请。 30年， 定封慎侯。（二）中元2年，卒，谥曰靖侯。子安嗣。注一：前书音义曰：稻米1斗得酒1斗为上樽，稷米1斗为中樽，粟米1斗为下樽也。注二：慎，县名，属汝南郡也。傅俊字子韂，颍川襄城人也。世祖徇襄城，俊以县亭长迎军，拜为校尉，襄城收其母弟宗族，皆灭之。从破王寻等，（一）以为偏将军。别击京、密，破之，遣归颍川，收葬家属。注一：东观记曰：傅俊从上迎击王寻等于阳关，汉兵反走，还汝水上，上以手饮水，澡盥须眉尘垢，谓俊曰：“今日罢倦甚，诸卿宁惫邪？”及世祖讨河北，俊与宾客10余人北追，及于邯郸，上谒，世祖使将颍川兵，常从征伐。世祖即位，以俊为侍中。建武2年，封昆阳侯。 3年， 拜俊积弩将军，与征 南大将军岑彭击破秦丰， 因将兵徇江东，扬州悉定。7年，卒，谥曰威侯。子昌嗣，徙封芜湖侯。（一）建初中，遭母忧，因上书，以国PG 633 贫不愿之封，乞钱50万，为关内侯。肃宗怒，贬为关内侯，竟不赐钱。永初7年，邓太后复封昌子铁为高置亭侯。注一：芜湖，县名，属丹阳郡。坚镡字子伋，一，颍川襄城人也。为郡县吏。世祖讨河北，或荐镡者，因得召见。以其吏能，署主簿。又拜偏将军，从平河北，别击破大枪于卢奴。世祖即位，拜镡扬化将军，封濦强 侯。 二。注一：东观记伋作皮。注二：濦强，县名，属汝南郡。濦音于靳反。与诸将攻洛阳，而朱鲔别将守东城者为反闲，私约镡晨开上东门。一，镡与建义大将军朱佑乘朝而入，与鲔大战武库下，二，杀伤甚觽，至旦食乃罢，朱鲔由是遂降。又别击内黄，平之。建武2年，与右将军万修徇南阳诸县，而堵乡人董欣反宛城，获南阳太守刘驎。镡乃引军赴宛，选敢死士夜自登城，斩关而入，欣遂弃城走还堵乡。邓奉复反新野，攻破吴汉。时万修病卒，镡独孤绝，南拒邓奉，北当董欣，1年闲道路隔塞，粮馈不至，镡食蔬菜，与士卒共劳苦。每急，辄先当矢石，三，身被三创，以此能全其觽。及帝征 南阳， 击破欣、奉，以镡为左曹，常从征伐。6年，定封合肥 侯。 26年，卒。注一：上东门，洛阳故城东面北头第一门也。注二：洛阳记曰：建始殿东有太仓，仓东有武库，藏兵之PG 634。 所。 注三：石谓发石以投人也。墨子曰：“备城者积石100枚，重10钧已上者。”子鸿嗣。鸿卒，子浮嗣。浮卒，子雅嗣。 马武 字子张，南阳湖阳人也。少时避仇，客居江夏。王莽末，竟陵、西阳三老起兵于郡界，武往从之，后入绿林中，遂与汉军合。更始立，以武为侍郎，与世祖破王寻等，拜为振威将军，与尚书令谢躬共攻王郎。及世祖拔邯郸，请躬及武等置酒高会，因欲以图躬，不克。既罢，独与武登丛台，一，从容谓武曰：“吾得渔阳、上谷突骑，欲令将军将之，何如？”武曰：“驽怯无方略。”世祖曰：“将军久将，习兵，岂与我掾史同哉！”武由是归心。注一：故赵王台也，在今潞洺州邯郸城中。及谢躬诛死，武驰至射犬降，世祖见之甚悦，引置左右，每劳飨诸将，武辄起斟酌于前，世祖以为欢。复使将其部曲至邺，武叩头辞以不愿，世祖愈美其意，因从击髃贼。世祖击尤来、五幡等，败于慎水，武独殿，还陷阵，故贼不得迫及。一，进至安定次、小广阳，二，武常为军锋，力战无前，诸将皆引而随之，故遂破贼，穷追至平谷、浚靡而还。三。注一：殿，镇后也，音丁殿反。言兵败而镇其后也。注二：即广平亭也，在今幽州范阳县西南，以有广阳国，故谓此亭为小广阳也。PG 635。注三：平谷，县名，属渔阳郡。浚靡，县名，属右北平郡。靡音縻。世祖即位，以武为侍中、骑都尉，封山都侯。建武4年，与虎牙将军盖延等讨刘永，武别击济阴，下成武、楚丘，拜捕虏将军。明年，庞萌反，攻桃城，武先与战，破之。会车驾至， 萌遂 败走。6年夏，与建威大将军耿弇西击隗嚣，汉军不利，引下陇。嚣追急，武选精骑还为后拒，身被甲持戟奔击，杀数千人，嚣兵乃退，诸军得还长安。13年，增邑，更封鄃侯。1，将兵北屯下曲阳，备匈奴。坐杀军吏，受诏将妻子就国。武径诣洛阳，上将军印绶，削户500，定封为杨虚侯，因留奉朝请。注1，鄃，县名，属平原郡，故城在今德州平原县西南。鄃音俞。帝后与功臣诸侯宴语，从容言曰：“诸卿不遭际会，自度爵禄何所至乎？”高密侯邓禹先对曰：“臣少尝学问，可郡文学博士。”帝曰：“何言之谦乎？卿邓氏子，志行修整，何为不掾功曹？”余各以次对，至武，曰：“臣以武勇，可守尉督盗贼。”帝笑曰：“且勿为盗贼，自致亭长，斯可矣。”武为 人嗜 酒，阔达敢言，1，时醉在御前面折同列，言其短长，无所避忌，帝故纵之，以为笑乐。帝虽制御功臣，而每能回容，宥其小失。2，远方贡珍甘，必先篃赐列侯，而太官无余。有功，辄增邑赏，不任以吏职，故皆保其福禄，终无诛谴者。PG 636。注1，阔达，大度也。敢言谓果敢于言，无所隐也。注2，回，曲也，曲法以容也。25，武以中郎将将兵击武陵蛮夷，还，上印绶。显宗初，西羌寇陇右，覆军杀将，朝廷患之，复拜武捕虏将军，以中郎将王丰副，与监军使者窦固、右辅都尉陈䜣，将乌桓、黎阳营、三辅募士、1，凉州诸郡羌胡兵及弛刑，合40000人击之。 到金城浩亹，与羌战， 2，斩首600级。又战于洛都谷，为羌所败，3，死者1000余人。羌乃率觿引出塞，武复追击到东、西邯，大破之，4，斩首4600级，获生口1600人，余皆降散。武振旅还京师，增邑700户，并前1800户。永平4年，卒。注1，光武置黎阳营，见邓训传。注2，浩亹，县名，属金城郡，故城在今兰州广武县西南。浩音合，亹音门。注3，湟水一名洛都水，西自吐谷浑界入，在今鄯州湟水县。注4，郦元水经注曰邯川城左右有水，自北出，南经邯亭注于河。盖以此水分流，谓之东、西邯也，在今廓州化阴隆县东。子檀嗣，坐兄伯济与楚王英党颜忠谋反，国除。永初7年，邓太后绍封武孙震为漻亭侯。1，震卒，子侧嗣。注1，漻音胡巧反，又力雕反。论曰：中兴28将，前世以为上应28宿，未之详也。然咸能感会风云，奋其智勇，1，称为佐命，亦各志能之士也。PG 637。2，议者多非光武不以功臣任职，至使英姿茂绩，委而勿用。 然 原夫深图远算，固将有以焉尔。若乃王道既衰，降及霸德，3，犹能授受惟庸，勋贤皆序，如管、隰之迭升桓世，先、赵之同列文朝，可谓兼通矣。4，降自秦、汉，世资战力，至于翼扶王运，皆武人屈起。5，亦有鬻缯屠狗轻猾之徒，6，或崇以连城之赏，或任以阿衡之地，7，故埶疑则隙生，力侔则乱起。8，萧、樊且犹缧绁，信、越终见菹戮，不其然乎！9，自兹以降，迄于孝武，宰辅五世，莫非公侯。10，遂使缙绅道塞，贤能蔽壅，11，朝有世及之私，下多抱关之怨。12，其怀道无闻，委身草莽者，亦何可胜言。故光武鉴前事之违，存矫枉之志，13，虽寇、邓之高勋，耿、贾之鸿烈，分土不过大县数四，所加特进、朝请而已。14，观其治平临政，课职责咎，将所谓导之以政，齐之以刑者乎！ 15，若格之功臣，其伤已甚。16，何者？直绳则亏丧恩旧，桡情则违废禁典，选德则功不必厚，举劳则人或未贤，参任则髃心难塞，并列则其敝未远。17，不得不校其胜否，即以事相权。18，故高秩厚礼，允答元功，峻文深宪，责成吏职。建武之世，侯者100余，若夫数公者，则与参国议，分均休咎，19其余并优以宽科，完其封禄，莫不终以功名延庆于后。昔留侯以为高祖悉用萧、曹故人，20而郭伋亦讥南阳多显，21郑兴又戒功臣专任。22夫崇恩偏授，易启私溺之失，至公均被，必广招贤之路，意者不其然乎！注1：风云，已具圣公传。注2：易通卦验曰：黄佐命。郑玄注云：黄者，火之子。佐命，张良是也。PG 638。已上皆华峤之辞。注3：王谓周也，霸谓齐桓、晋文公。注4：史记曰：管仲、隰朋修齐国之政，齐人皆悦事之。管子曰：管仲寝疾，桓公问之：若不可讳，政将安移之？对曰：隰朋可。国语云：文公使赵衰为卿，辞曰：先轸有谋，臣不若也。 乃使先轸佐下军。 公曰：赵衰三让，其所让皆社稷之韂也。注5：屈起犹勃起也，音其勿反。注6：灌婴，睢阳贩缯者，樊哙，沛人，以屠狗为事，皆从高祖。注7：樊哙封为舞阳侯，灌婴为丞相，封为颍阴侯。阿，倚也。衡，平也。言天下依倚而取平也。注8：埶位过，则君臣相疑。 侔， 等也。注9：萧何为丞相，为人请上林中空地，上大怒，乃下廷尉械系之。燕王卢绾反，樊哙以相国击燕，人有恶哙党于吕氏，帝大怒，使陈平即军中斩哙。平畏吕氏，执哙诣长安。韩信封为淮阴侯，人上书告信反，吕后使武士缚信，斩之。彭越为梁王，吕后令其舍人告越谋反，遂夷宗族。刑法志曰：夷三族者枭其首，菹其骨肉。彭越、韩信皆受此诛。注10：自高祖至于孝武凡五代也，其中宰辅皆以公侯勋贵为 之。 注11：缙，赤色也。绅，带也。或作搢，搢，插也，谓插笏于带也。注12：世及谓父子相继也。礼记曰：大人世及以为礼。抱关谓守门者。前书曰：萧望之署小苑东门候，王仲翁谓望之曰：不肯碌碌，反抱关为？注13：矫，正也。违，失也。枉，曲也。 孟子曰：矫枉者，PG 639，过其正。注14：邓禹为大司徒，封高密侯，食邑四县。耿弇好畤侯，食邑二县，奉朝请。贾复封胶东侯，凡食六县，以列侯加特进。注15：论语曰：导之以政，齐之以刑，人免而无耻。注16：格，正也。若以上法绳正功臣，则于其人有害也。注17：参任谓兼勋贤而任之，则髃臣之心各有觊望，故难塞也。若遵高祖并用功臣，则其敝未远。注18：胜否犹可否。即，就也。权谓平其轻重。注19：贾复传曰：帝方以吏事责三公，故功臣遂不用。 是时， 列侯唯高密、固始、胶东三侯与公卿参议国家大事，恩遇甚厚也。注20：前书曰：上望见诸将往往偶语，张良曰：此谋反耳。陛下起布衣为天子，而所封皆萧、曹故人耳，故相聚 谋反也。 见高纪。注21：郭伋传曰：光武以伋为并州牧，帝引见，伋因言：选补众职，当简天下贤俊，不宜专用南阳人也。帝深 纳其言。 注22：郑兴传曰：兴征为太中大夫，上疏曰：道路咸曰朝廷欲用功臣，功臣用则人位谬矣。永平中，显宗追感前世功臣，乃图画28将于南宫云台，其外又有王常、李通、窦融、卓茂，合32人。故依其本弟系之篇末，以志功臣之次云尔。太傅高密侯邓禹、中山太守全椒侯马成、大司马广平侯吴汉、河 南尹 阜成侯王梁、左将军胶东侯贾复、琅邪太守祝阿侯陈俊、建威大将军好畤侯耿弇、骠骑大将军参蘧侯杜茂、执金吾雍奴侯寇恂、积弩将军昆阳侯傅俊、征南大将军舞阳侯岑彭、左曹合肥侯坚镡、征西大PG 640，将军阳夏侯冯异、上谷太守淮阳陵侯王霸、建义大将军鬲侯朱祐、信都太守阿陵侯任光、征虏将军颍阳侯祭遵、豫章太守中水侯李忠、骠骑大将军栎阳侯景丹、右将军槐里侯万修、虎牙大将军安平侯盖延、太常灵寿侯邳彤、卫尉安成侯铫期、骁骑将军昌成侯刘植、东郡太守东光侯耿纯、横野大将军山桑侯王常、城门校尉朗陵侯臧宫、大司空固始侯李通、捕虏将军杨虚侯马武、大司空安丰侯窦融、骠骑将军慎侯刘隆、太傅宣德侯卓茂。赞曰：帝绩思乂，庸功是存。1，有来群后，捷我戎轩。2，婉娈龙姿，俪景同翻。3。注1：庸，勋也。言将兴帝绩，则念勋功之臣也。注2：捷，胜也，谓寇、邓之徒翼佐王烈，戎车所至，皆克捷也。注3：婉娈犹亲爱也。龙姿谓光武也。俪，齐也，偶也。言诸将齐景翻飞而举大功也。PG 641，后汉书卷23， 窦融列传第13。 弟子固，曾孙宪，玄孙章。 窦融字周公， 扶风平陵人也。七世祖广国，孝文皇后之弟，封章武侯。1，融高祖父，宣帝时以吏2000石自常山徙焉。融早孤。王莽居摄中，为强弩将军司马，2，东击翟义，还攻槐里， 3，以 军功封建武男。4，女弟为大司空王邑小妻。家长安中，出入贵戚，连结闾里豪杰，以任侠为名；然事母兄，养弱弟，内修行义。王莽末，青、徐贼起，太师王匡5请融为助军，与共东征。注1：章武，县，属勃海郡，故城在今沧州鲁城县也。注2：强弩将军即莽明义侯王俊。注3：槐里赵明、霍鸿等起兵以应翟义，王邑等破义还，合军击明、鸿等灭之，融时随其军也。见前书。注4：东观记、续汉书并云宁武男。注5：匡，王舜之子。及汉兵起，融复从王邑败于昆阳下，归长安。汉兵长驱入关，王邑荐融，拜为波水将军。1，赐黄金1000斤，引兵至新丰。 莽败， 融以军降更始大司马赵萌，萌以为校尉，甚重之，荐融，PG 642，为巨鹿太守。注1：前书音义曰：波水在长安南。融见更始新立，东方尚扰，不欲出关，而高祖父尝为张掖 太守， 从祖父为护羌校尉，从弟亦为武威太守，累世在河西，知其土俗，独谓兄弟曰：“天下安危未可知，河西殷富，带河为固，张掖属国精兵万骑，（一）一旦缓急，杜绝河津，足以自守，此遗种处也。”（二）兄弟皆然之。融于是日往守萌，（三）辞让巨鹿，图出河西。（四）萌为言更始，乃得为张掖属国都尉。融大喜，即将家属而西。既到，抚结雄杰，怀辑羌虏，（五）甚得其欢心，河西翕然归之。注一：汉边郡皆置属国。注二：遗，留也，可以保全，不畏绝灭。注三：守犹求也。注四：图，谋也。注五：辑，和也。是时酒泉太守梁统、金城太守厍钧、（一）张掖都尉史苞、（二）酒泉都尉竺曾、敦煌都尉辛肜，并州郡英俊，融皆与为厚善。及更始败，融与梁统等计议曰：“今天下扰乱，未知所归。河西斗绝在羌胡中，（三）不同心剿力，（四）则不能自守；权钧力齐，复无以相率。 当推一人为大将军，共全五郡， 观时变动。”议既定，而各谦让，咸以融世任河西为吏，人所敬向，乃推融行河西五郡大将军事。是时武威太守马期、张掖太守任仲并孤立无 PG643。党，乃共移书告示之，二人即解印绶去。于是以梁统为武威太守，史苞为张掖太守，竺曾为酒泉太守，辛肜为敦煌太守，厍钧为金城太守。融居属国，领都尉职如故，置从事监察五郡。河西民俗质朴，而融等政亦宽和，上下相亲，晏然富殖。修兵 马， 习战射，明烽燧之警，羌胡犯塞，融辄自将与诸郡相救，皆如符要，（五）每辄破之。其后匈奴惩乂，（六）稀复侵寇，而保塞羌胡皆震服亲附，安定、北地、上郡流人避凶饥者，归之不绝。注一：前书音义曰：“厍姓，即仓库吏后也。今羌中有姓厍，音舍，云承钧之后也。”注二：三辅决录注：“苞字叔文，茂陵人也。”注三：斗，峻绝也。前书曰：“成山斗入海。”注四：剿，并也。注五：赴敌不失期契也。注六：惩，创也。说文云乂亦惩也。融等遥闻光武即位，而心欲东向，以河西隔远，未能自通。时隗嚣先称建武年号，融等从受正朔，嚣皆假其将军印绶。嚣外顺人望，内怀异心，使辩士张玄游说河西曰：“更始事业已成，寻复亡灭，此一姓不再兴之效。今即有所主，便相系属，一旦拘制，自令失柄，后有危殆，虽悔无及。今豪杰竞逐，雌雄未决，（一）当各据其土宇，与陇、蜀合从，（二）高可为六国，下不失尉佗。” （三）融等于是召豪杰及诸太守计议， 其中智者皆曰：“汉承尧运，（四）历数延长。今皇帝姓号见于图书，（五）自前世博物道术之士谷子云、夏贺良等，建明汉有再受命之符，言之久矣，（六）故刘子骏改易名字，冀应其占。（七）及莽末，道士西门君惠言刘秀当为天子，遂谋立子骏。事觉被杀，出谓百姓观者PG644。曰：‘刘秀真汝主也。’皆近事暴著，（八）智者所共见也。除言天命，且以人事论之：今称帝者数人，而洛阳土地最广，甲兵最强，号令最明。观符命而察人事，它姓殆未能当也。”诸郡太守各有宾客，或同或异。融小心精详，遂决策东向。5年夏，遣长史刘钧奉书献马。注一：项羽谓高祖曰：“愿与沛公决雌雄。”注二：前书音义曰：“以利合为从，以威埶相胁曰横。”注三：佗姓赵，真定人也。陈胜起，佗行南海尉，遂王有南越，故曰尉佗也。注四：左传曰：陶唐氏既衰，其后有刘累，学扰龙，事孔甲，为御龙氏，春秋时晋卿士会即其后也。士会奔秦，后归晋，其处者为刘氏。战国时，刘氏自秦获于魏，魏迁大梁，都于丰，号丰公，即太上皇父也，故曰汉承尧运。注五，谓河图赤伏符曰：刘秀发兵捕不道。注六，前书成帝时谷永上书曰：陛下当阳数之摽季，涉三七之节纪。哀帝时夏贺良言：赤精子谶，汉家历运中衰， 当再受命矣。 注七，刘歆以哀帝建平元年改名秀，字颖颖叔，冀应符命。注八，暴，露也。著，见也。先是，帝闻河西完富，地接陇、蜀，常欲招之以逼嚣、述，亦发使遗融书，遇钧于道，即与俱还。帝见钧欢甚，礼飨毕， 乃遣令还，赐融玺书曰： 制诏行河西五郡大将军事、属国都尉：劳镇守边五郡，兵马精强，仓库有蓄，民庶殷富，外则折挫羌胡，内则百姓蒙福。威德流闻，虚心相望，道路隔塞，邑，Pg645，邑何已！长史所奉书献马悉至，深知厚意。今益州有公孙子阳，天水有隗将军，方蜀汉相攻，权在将军，举足左右，便有轻重。一，以此言之，欲相厚岂有量哉！诸事具长史所见，将军所知。王者迭兴，千载一会。二，欲遂立桓、文，辅微国，当勉卒功业。三，欲三分鼎足，连衡合从，亦宜以时定。四，天下未并，吾与尔绝域，非相吞之国。今之议者，必有任嚣效尉佗制七郡之计。五，王者有分土，无分民，自适己事而已。今以黄金200斤赐将军，便宜辄言。因授融为凉州牧。注一，犹蒯通曰：与楚即楚胜，与汉即汉捷。注二，言时难得而易失也。注三，周室微弱，齐桓、晋文辅之以霸天下。注四，蒯通说韩信曰：三分天下，鼎足而立。注五，秦胡亥时，南海尉任嚣病且死，召龙川令赵佗语曰：番禺负山险阻，南北东西数千里，颇有中国人相辅，此亦一州之主，可为国，故召公即令行南国海尉事。地理志曰：苍梧、郁林、合浦、交趾、九真、南海、日南，皆越之分也。此为七郡也。效，致也，流俗本作教者误也。玺书既至，河西咸惊，以为天子明见万里之外，网罗张立，一，之情。融即复遣钧上书曰：臣融窃伏自惟，幸得托先后末属，蒙恩为外戚，累世2000石。至臣之身，复备列位，假历将帅，二，守持一隅。以委质则易为辞，以纳忠则易为力。书不足以深达至诚，故遣刘钧口陈肝胆。自以底里上露，长无纤介。三，而玺书盛称蜀、汉二主，三分鼎足之权，任嚣、尉佗之谋，Pg646，窃自痛伤。臣融虽无识，犹知利害之际，顺逆之分。岂可背真旧之主，事奸伪之人；废忠贞之节，为倾覆之事；弃已成之基，求无冀之利。此三者虽问狂夫，犹知去就，而臣独何以用心！谨遣同产弟友诣阙，口陈区区。友至高平，四，会嚣反叛，道绝，驰还，遣司马席封闲行通书。五，帝复遣席封赐融、友书，所以尉藉之甚备。六。注一，一作玄。注二，假犹滥也。注三，底里皆露，言无臧隐。注四，高平，今凉原州平高县也。注五，东观记及续汉书席皆作虎虞字。注六，尉藉，解见隗嚣传。融既深知帝意，乃与隗嚣书责让之曰：伏惟将军国富政修，士兵怀附。亲遇厄会之际，国家不利之时，一，守节不回，二，承事本朝，后遣伯春，三，委身于国，无疑之诚，于斯有效。融等所以欣服高义，愿从役于将军者，良为此也。而忿悁之闲，四，改节易图，君臣分争，上下接兵。五，委成功，造难就，六，去从义，为横谋，七，百年累之，一朝毁之，岂不惜乎！殆执事者贪功建谋，以至于此，八，融窃痛之！当今西州地埶局迫，人兵离散，易以辅人，难以自建。计若失路不反，闻道犹迷，九，不南合子阳，则北入文伯耳。10，夫负虚交而易强御，恃远救而轻近敌，11，未见其利也。融闻智者不危觿以举事，仁者不违义以要功。今以小敌大，于觿何如？12，弃子徼功，于义何如？13，且初事本朝，稽首北面，忠臣节也。14，及遣伯春，垂涕相送，PG 647，慈父恩也。俄而背之，谓吏士何？忍而弃之，谓留子何？15，自兵起以来，转相攻击，城郭皆为丘墟，生人转于沟壑。今其存者，非锋刃之余，则流亡之孤。迄今伤痍之体未愈，哭泣之声尚闻。幸赖天运少还，而大将军复重于难，是使积疴不得遂瘳，幼孤将复流离，其为悲痛，尤足愍伤，言之可为酸鼻！16，庸人且犹不忍，况仁者乎？融闻为忠甚易，得宜实难。17，忧人大过，以德取怨，18，知且以言获罪也。区区所献，唯将军省焉。嚣不纳。融乃与五郡太守共砥砺兵马，上疏请师期。注1，谓汉遭王莽篡夺也。注2，回，邪也。注3，嚣子恂之字也。注4，悁，恚也。注5，言违背光武也。注6，委也。注7，去从，背山东也。为横，通西蜀也。注8，言隗嚣执政事者，贪有其功而立此逆谋也。注9，淮南子曰：通于道者如车轴，不运于己，而舆毂致数千里。不通于道者若迷惑，告以东西南北，然犹复迷惑矣。注10，文伯，卢芳也。注11，负亦恃也。易，轻也。恃公孙述而轻光武也。易音以豉反。注12，言危觽也。注13，言违义也。注14，稽首，拜天子礼也。礼，君南向，答阳之义；臣北面，答君也。PG 648。注15，留子谓见在之子，对伯春，故曰留也。注16，宋玉曰：孤子寡妇，寒心酸鼻。注17，左传曰：忠为令德，非其人犹不可，况不令乎？注18，诗曰：不以我为德，反以我为仇。帝深嘉美之，乃赐融以外属图及太史公五宗、外戚世家、1，魏其侯列传。2，诏报曰：每追念外属，孝景皇帝出自窦氏，3，定王，景帝之子，朕之所祖。昔魏其一言，继统以正，4，长君、少君尊奉师傅，5，修成淑德，施及子孙，6，此皇太后神灵，上天佑汉也。从天水来者，写将军所让隗嚣书，痛入骨髓。畔臣见之，当股栗臱愧，忠臣则酸鼻流涕，义士则旷若发蒙，7，非忠孝悫诚，孰能如此？8，岂其德薄者所能克堪！嚣自知失河西之助，族祸将及，欲设间离之说，乱惑真心，转相解构，9，以成其奸。又京师百僚，不晓国家及将军本意，多能采取虚伪，夸诞妄谈，令忠孝失望，传言乖实。毁誉之来，皆不徒然，不可不思。今关东盗贼已定，大兵今当悉西，将军其抗厉威武，以应期会。融被诏，即与诸郡守将兵入金城。注1，景帝子13人为王，而母五人，同母者为一宗，故曰五宗。言景帝以窦氏所生，而致子孙觽多也。注2，窦婴，太后从兄子也，封魏其侯。魏其，县，属琅邪郡。注3，出，生也。尔雅曰：男子谓姐妹之子曰出。注4，梁孝王，景帝弟也，亦窦太后所生。梁王朝，因昆弟，PG 649，燕饮，是时景帝未立太子，酒酣，帝从容曰：千秋之后传梁王。太后欢，窦婴引潖酒进上曰：天下者，高祖天下，父子相传，汉之约也，帝何以得传梁王？帝遂止矣。注5，长君，窦太后兄也。少君，太后弟广国之字也。绛、灌等以两人所出微，为择师傅，长者有节行者与居，长君、少君由此为退让君子，不以富贵骄人。见前书。注6，施，延也，音羊豉反。注7，说文曰：旷，明也。有眸子而无见曰蒙。前书杨雄曰：乃今日发蒙，廓然光照矣。注8，说文曰：悫，谨也。悫或作懿也。注9，相解说而结构。初，更始时，先零羌封何诸种杀金城太守，居其郡，隗嚣使使赂遗封何，与共结盟，欲发其觽。融等因军出，进击封何，大破之，斩首千余级，得牛马羊万头，谷数万斛，因并河扬威武，1，伺候车驾。时大兵未进，融乃引还。注1，并音蒲浪反。帝以融信暛著明，益嘉之。诏右扶风修理融父坟茔，祠以太牢。数驰轻使，致遗四方珍羞。梁统乃使人刺杀张玄，遂与嚣绝，皆解所假将军印绶。7年夏，酒泉太守竺曾以弟报怨杀人而去郡，1，融承制拜曾为武锋将军，更以辛肜代之。注1，东观记曰：曾弟婴报怨，杀属国候王胤等，曾臱而，PG 650，去郡。秋，隗嚣发兵寇安定，帝将自西征之，先戒融期。会遇雨，道断，且嚣兵已退，乃止。融至姑臧，一，被诏罢归。融恐大兵遂久不出，乃上书曰：隗嚣闻车驾当西，臣融东下，士觿骚动，计且不战。嚣将高峻之属皆欲逢迎大军，后闻兵罢，峻等复疑。嚣扬言东方有变，西州豪杰遂复附从。嚣又引公孙述将，令守突门。二，臣融孤弱，介在其闲，三，虽承威灵，宜速救助。国家当其前，臣融促其后，缓急迭用，首尾相资，嚣埶排迮，四，不得进退，此必破也。若兵不早进，久生持疑，则外长寇仇，内示困弱，复令谗邪得有因缘，臣窃忧之。惟陛下哀怜！帝深美之。注一：姑臧，县名，属武威郡，今凉州县也。西河旧事曰：凉州城昔匈奴故盖臧城。后人音讹，名姑臧也。注二：突门，守城之门，墨子曰：城100步为一突门也。注三：杜预注左传云：介犹闲也。注四：排迮谓蹙迫也。8年夏，车驾西征隗嚣，融率五郡太守及羌虏小月氏等，一，步骑数万，辎重5000余两，与大军会高平第一。二，融先遣从事问会见仪适。三，是时军旅代兴，诸将与三公交错道中，或背使者交私语。帝闻融先问礼仪，甚善之，以 宣告百僚。 乃置酒高会，引见融等，待以殊礼。拜弟友为奉车都尉，从弟士太中大夫。遂共进军，嚣觿大溃，城邑皆降。帝高融功，下诏以安丰、阳泉、蓼安、安风四县，四，封融为安丰侯，弟友为显亲侯。五，遂以次封诸将帅：武锋将军竺曾为助义侯，武威太守梁统为成PG651。义侯，张掖太守史苞为曪义侯，金城太守厍钧为辅义侯，酒泉 太守辛肜为扶义侯。封爵既毕，乘舆东归，悉遣融等西还所镇。注一：小月氏，西域胡国名。注二：高平，今原州县，郡国志云高平有第一城。注三：犹言仪注。注四：四县并属庐江郡。安丰，今寿州县也，故城在今霍山县西北。安风本汉六安国，及阳泉故城并在今安丰县南。杜预注左传曰：蓼在安丰。蓼音了。注五：显亲，县，故城在今秦州成纪县东南也。融以兄弟并受爵位，久专方面，惧不自安，数上书求代。诏报曰：吾与将军如左右手耳，一，数执谦退，何不晓人意？勉循士民，无擅离部曲。注一：韩信亡，萧何自追之，人曰丞相何亡，高祖闻之，如失左右手耳。见前书。及陇、蜀平，诏融与五郡太守奏事京师，官属宾客相随，驾乘1000余两，马牛羊被野。融到，诣洛阳城门，上凉州牧、张掖属国都尉、安丰侯印绶，诏遣使者还侯印绶。引见，就诸侯位，赏赐恩宠，倾动京师。数月，拜为冀州牧，10余日，又迁大司空。融自以非旧臣，一旦入朝，在功臣之右，每召会进见，容貌辞气卑恭已甚，帝以此愈亲厚之。融小心，久不自安，数辞让爵位，因侍中金迁口达至诚。一，又上疏曰：臣融年53，有子年15，质性顽钝。臣融朝夕教导以经艺，不得令观天文，见谶记。诚欲令恭肃畏事，恂恂循道，不愿其有才能，PG652。何况乃当传以连城广土，享故诸侯王国哉？因复请闲求见，帝不许。后朝罢，逡巡席后，帝知欲有让，遂使左右传出。 他日会 见，迎诏融曰：日者知公欲让职还土，二，故命公暑热且自便。今相见，宜论他事，勿得复言。融不敢重陈请。注一：金迁，安上之曾孙。安上，日磾弟伦之子。迁哀帝时为尚书令，见前书。注两：日者犹往日也。20年，大司徒戴涉坐所举人盗金下狱，帝以三公参职，不得已乃策免融。明年，加位特进。23年，代阴兴行韂尉事，特进如故，又兼领将作大匠。弟友为城门校尉，兄弟并典禁兵。融复乞骸骨，一，辄赐钱帛，太官致珍奇。及友卒，帝愍融年衰，遣中常侍、中谒者即其卧内强进酒食。注一：说苑曰：晏子任东阿，乞骸骨以避贤者之路。融长子穆，尚内黄公主，代友为城门校尉。穆子勋，尚东海恭王强女沘阳公主，友子固，亦尚光武女涅阳公主。显宗即位，以融从兄子林为护羌校尉。窦氏一公、两侯、三公主、四二千石，[1]相与并时。自祖及孙，官府邸第相望京邑，奴婢以千数，于亲戚、功臣中莫与为比。注[1]一公，大司空也；两侯，安丰、显亲也；四二千石，韂尉、城门校尉、护羌校尉、中郎将。PG 653。永平2年，林以罪诛，事在西羌传。帝由是数下诏切责融，戒以窦婴、田蚡祸败之事。[1]融惶恐乞骸骨，诏令归第养病。岁余，听上韂尉印绶，赐养牛，上樽酒。融在宿韂10余年，年老，子孙纵诞，多不法。穆等遂交通轻薄，属托郡县，干乱政 事。 以封在安丰，欲令姻戚悉据故六安国，遂矫称阴太后诏，令六安侯刘盱去妇，因以女妻之。5年，盱妇家上书言状，帝大怒，乃尽免穆等官，诸窦为郎吏者皆将家属归故郡，独留融京师。穆等西至函谷关，有诏悉复追还。会融卒，时年78，谥曰戴侯，赙送甚厚。注[1]田蚡，武帝王皇后异父弟也，为丞相，构会窦婴之罪，使至诛戮。事见前书。帝以穆不能修尚，[1]而拥富赀，居大第，常令谒者一人监护其家。居数年，谒者奏穆父子自失埶，数出怨望语，帝令将家属归本郡，唯勋以沘阳主貋留京师。穆坐赂遗小吏，郡捕系，与子宣俱死平陵狱，勋亦死洛阳狱。久之，诏还融夫人与小孙一人居洛阳家舍。注[1]不能修整自高尚也。14年，封勋弟嘉为安丰侯，食邑2000户，奉融后。和帝初，为少府。及勋子大将军宪被诛，免就国。嘉卒，子万全嗣。万全卒，子会宗嗣。万全弟子武，别有传。论曰：窦融始以豪侠为名，拔起风尘之中，[1]以投天隙。[2]遂蝉蜕王侯之尊，[3]终膺卿相之位，此则徼功趣埶之士也。及其爵位崇满，至乃放远权宠，恂恂似若不能已者，又何智也！PG654。[4]尝独详味此子之风度，虽经国之术无足多谈，而进退之礼良可言矣。注[1]拔音步末反。拔，卒也。亦音彭八反，义两通。注[2]投会天之闲隙。注[3]说文曰，蝉蜕所解皮也，言去微至贵也。蜕音税。注[4]言融之心实欲去权贵，以帝不纳，故常恂恂恭顺，似若不得已然者也。固字孟孙，少以尚公主为黄门侍郎。[1]好览书传，喜兵法，贵显用事。中元元年，袭父友封显亲侯。显宗即位，迁中郎将，监羽林士。[2]后坐从兄穆有罪，废于家10余年。时天下乂安，帝欲遵武帝故事，击匈奴，通西域，以固明习边事，[3]15年冬，拜为奉车都尉，[4]以骑都尉耿忠为副，[5]谒者仆射耿秉为驸马都尉，秦彭为副，皆置从事、司马，并出屯凉州。明年，固与忠率酒泉、敦煌、张掖甲卒及卢水羌胡[6]12000骑出酒泉塞，耿秉、秦彭率武威、陇西、天水募士及羌胡10000骑出居延塞，[7]又太仆祭肜、度辽将军吴棠将河东北地、西河羌胡及南单于兵11000骑出高阙塞，[8]骑都尉来苗、护乌桓校尉文穆将太原、雁门、代郡、上谷、渔阳、右北平、定襄郡兵及乌桓、鲜卑11000骑出平城塞。固、忠至天山，[9]击呼衍王，斩首1000余级。呼衍王走，追至蒲类海。[10]留吏士屯伊吾卢城。[11]耿秉、秦彭绝漠600余里，至三木楼山，[12]来苗、文穆至匈奴河水上，虏皆奔走，无所获。祭肜、吴棠坐不至涿邪山，免为庶人。时诸将唯固有功，加位特进。明年，复出玉门击西域，诏耿秉及骑都尉刘张皆去符传以属固。[13]固遂破白山，降车师，事已具耿秉传。固在边数年，羌胡服其恩信。固在边数年，羌胡服其恩信。